Oraire gye, oraire buhooro, twakwakiira omu program Tusheeshure, akasheeshe k'eri eizooba, ebiro 28 by'okwezi okwa munaana 2026, kandi akasheeshe ti karungi, na munonga omu ihanga ryaitu rya Uganda, ahabw'amakuru agatuhikireho omu mwabazyo gwa nyomwabazyo, kwonka eizooba eri n'ery'Orwakataano, kandi nka butoosha, tuza kuba nitukuheereza amakuru omu bwijwire kuruga eizooba erya nyomwabazyo mpaka hati. Ndi Olivia Kamusiime hamwe na mutaahi wangye. Martin Nebye, program Tusheeshure, eizooba ti ryorobi, makuru ti marungi habwa bagyenzi baitu ab'Obukama bwa Tooro, nangwa otaireho na n'eihanga ryona, nk'oku turikuza kuba nitubikuheereza, ahabw'okurugwaho omuntu w'amaani, Omukama w'Obukama bwa Tooro, orugire omu magara g'ensi omu kiro ekya buseesa n'eri eizooba. N'amakuru mabi munonga, nyowe Martin Nebye hamwe na mugyenzi wangye Olivia Kamusiime, turiho kuba nitukutwara kuruga hati mpaka shaaha 3 z'akasheeshe, hamwe na n'obwire oburikugumizamu, bagyenzi baitu nibaija kuba nibatwegaitaho, batugambire oku byemereire, oku enteekateeka zemereire, na byona nitwija kuba nitukubikuhitsyaho nk'oku biraije, kwonka aka kasheeshe buzimazima kaine omwirima mwingi, mwingi munonga omu ihanga erya Uganda, rigwereirwe akagwe. Program Tusheeshure, Martin Nebye hamwe na mugyenzi wangye Olivia Kamusiime. N'amakuru g'obusaasi ag'okurugwaho Omukama w'Obukama bwa Tooro, His Majesty the King Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi wa kana, atuurize eizooba erya nyomwabazyo ahari shaaha 4 ez'ekiro, kurugiirira aha makuru kuruga omu Bukama, kandi ijuka nyomwabazyo habandize harabaho amakuru aho ngu Omukama agyenzire, bwanyima kandi twija twatunga amakuru kuruga omu nganzi y'Obukama, arikugira ngu ari omu mbeera mbi, kwonka na bwanyima tikyabaasika. Shaaha 4 z'ekiro kandi amakuru kuruga na munonga omu Bukama bwa Tooro gaija nigagamba kubi munonga ngu Omukama n'amazima yaahuumura aha myaka 34 ey'obukuru, kandi ogu niwe abaire nambwenu omu ihanga ryaitu omu ariho king omuto munonga omu bakama ab'obwebembezi butari bumwe na bumwe omu ihanga ryaitu. Yes, omuri ekyo nitwenda kugumizamu n'okushaasha n'abantu ab'omu Bukama bwa Tooro, na munonga omu bwire nk'obu obw'okurugwaho King Oyo Nyimba Kabamba Iguru, orutusigireho eizooba erya nyomwabazyo, kurugiirira amakuru agu tutungire, kandi obwa hati twakugambiraho kakye na munonga ebikwatagaine na King Oyo Nyimba Kabamba Iguru, owazairwe ebiro 16 eby'okwezi okwa kana 1992, yaabaasa kuba naaza omu bukama, narishi naatandika kwebembera Obukama bwa Tooro omu 1995, aha myaka 3 bwanyima ya ishe kandi owaabaire ari Patrick David Matthew Kaboyo Rwamuhokya Olimi owa kashatu okuruga omu magara g'ensi egi, kandi ogu abaire naazaarwa Omukama Patrick David Matthew Kaboyo Rwamuhokya Olimi wa kashatu, hamwe na Omugo Best Kemigisa. Obwa hati kandi nabwo nitwongyera kushaasha munonga, na munonga Queen Mother. Obwa hati embeera neebaasa kuba etarikutambura kurungi, kandi nitwija kuba nitutunga gye amakuru kurugiirira aha bireetsireho okufa kw'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru, ahabw'okuba ogu n'omuntu abaire ari muto munonga owaagiire omu bwebembezi bwanyima ya ishe, kandi ogu kikamanywa ngu bwanyima ya ishe kuruga omu magara g'ensi egi, ebiro 12 by'okwezi okwa mwenda 1995, bwanyima wiiki emwe ishe arugire omu magara g'ensi egi, ogwo akabaasa kuba naashutama omu bwebembezi aha myaka 3, obu yaabaire ari omwereere muto munonga, bwanyima y'okuraba, noomanya, obukama nabwo bwine tests ezi burikurabamu, okutoorana na munonga omwebembezi, kandi nk'omwana ni bingi ebi yaakozire, yaabaasa kuba naatwara ofiisi, otaireho n'okumuheereza abantu abaraabe nibagyenda nawe, abantu bashatu, okuguma nibareeba ebi arikukora, na munonga omu bwebembezi, omu cultural affairs, otaireho n'omu kingdom, nk'omwana, kandi ogu arikureebera Queen Mother Best Kemigisa, Princess Elizabeth Bagaya, Prince James Desmond Mugenyi, kandi na guardian President Yoweri Kaguta Museveni. Oyo Nyimba Kabamba Iguru, ogu n'omuntu owaagiire kushoma, bwanyima y'emyaka 2 akaza kushoma omu London, kandi yaija yaaza ahari Aga Khan Primary School omuri Kampala, na bwanyima yaaza ahari Kampala International School, kandi kubaasa kuba naashomerayo ebikwatagaine na art, music, math hamwe na swimming. Na bwanyima yaaza aha degree omu Business Management omu Winchester University omuri United Kingdom, kandi omu 2013, okwezi okw'ikumi, na bwanyima yaaza kuguma naaheereza Obukama bwa Tooro, kandi obwa hati ebimwe ebi turikumwijukiraho na munonga ebi abaire naakora, abaire naareebeka ngu eminyeeto yaagifaho munonga, yaagirwanira, naari youth advocate, okubaasa kuba nibareebeka ngu ebintu bitari bimwe na bimwe byahika aha munyeeto. Omuri ekyo titukaayebwa kugira ngu akabaasa kuba naaba appointed by UNAIDS omu bantu abamwe ab'okurwanisa akakooko ka siriimu, Vision 2030, kandi n'omuntu abaire naafayo munonga aha bintu ebikwatagaine n'eby'amagara, arikukwatanisa na ministries z'eby'amagara, okuteekaho free medical camps, na munonga omu Bukama bwa Tooro, arikukora omu medical camps ezo, barikugyezaho kuheereza abantu obujanjabi kandi n'okubakyebera, birimu cancer screening, okushemeza, na n'okukyebera endwara zitari zimwe na zimwe. Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru, na n'eby'obuyonjo abaire naabyebembeza munonga, kandi turikwijuka n'okurinda na munonga omugyera gwa River Mpanga, n'omuntu omwe owarugireyo kureebeka ngu omugyera ogu gwabaasa kuba nigurindwa kandi niguyonjwa obutoosha, kandi n'okwongyera kuhiga abantu b'Obukama bwa Tooro okukora n'amaani kandi na munonga eminyeeto, kandi n'okureebeka ngu baarinda eby'obuhangwa, otaireho n'okurinda obuhangwa bwa Tooro Kingdom, nari shi Obukama obwa Tooro. Amakuru g'obusaasi ag'okutuuza, nk'oku Abatooro barikukigamba ngu Omukama atuurize, gamanyirwe ninga gahamiibwe shaaha 4 z'ekiro, obu omuhikirwa w'Obukama bwa Tooro, Calvin Armstrong Rwomire Akiiki, arabire aha mukura gwe ogwa X, akagamba oku Omukama yaaruga omu magara g'ensi omu buryo obubaire nibusaasa munonga, nk'oku abaire ahandiikire. Producer, noobaasa kunteerayo akantu ako? Omu butumwa bwe obu ahandiikire aha mukura gwe ogwa X, omuhikirwa w'Obukama bwa Tooro, Calvin Armstrong Rwomire Akiiki, ashoboreire ngu n'obusaasi bwingi hamwe n'omutima gurikuremeera munonga, abaire naaranga okufa, ninga shi okuruga omu magara g'ensi, okw'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana omu makuru agaashomire, ninga shi agaashohoize shaaha 4 z'omwabazyo, kwa nyomwabazyo. Kwonka hatakabaireho ekyo, omuhikirwa niwe omwe, bwanyima y'amakuru kutandika kubunga ngu Omukama naabaasa kuba arugire omu magara g'ensi, arugireyo yaabanza kuhuumuriza Abanya-Uganda shaaha nk'1 n'ekicweka z'omwabazyo, arikugira ngu Omukama abaire ari omu mbeera mbi munonga, obwo arikutwisa eshaara z'Abanya-Uganda boona, nk'oku orikureeba aha screen yaawe. Ekyo nikyo kihandiiko ekibandize kushohora kuruga omu Bukama bwa Tooro, okurabira omu muhikirwa w'Obukama Calvin Armstrong Rwomire Akiiki, arikushaba Abanya-Uganda okushabira Omukama. Bwanyima y'eshaaha nka 2, omuhikirwa w'Obukama bwa Tooro, Calvin Armstrong Rwomire Akiiki, arugireyo yaahamya ku Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana abaire arugire omu magara g'ensi. Amakuru ago ag'okuruga omu magara g'ensi gaijaho bwanyima y'esande nka 3 ninga n'ezikurengamu, arikugira ngu abantu omuri Tooro nangwa na n'eihanga ryona batarikumanya ekirikugyenda omu maisho, aha bikwatiraine na n'okurwara kwe. Amakuru g'okurwara kw'Omukama gakabanza kushohora ebiro 3 eby'okwezi kwa munaana, baitu Obukama bwarugayo bwahakanisa amakuru ago agaabaire nigarabarabamu okuhitsya eizooba erya nyomwabazyo, obu amakuru garugireyo nigooreka ngu Omukama yaaruga omu magara g'ensi. Bamwe aha bantu ababandize kuhamya okutuuza kw'Omukama habaire harimu na Minisita wa Gavumenti z'Ebyanga, Honourable Minister Balaam Barugahara. Kwonka bwanyima y'Obukama kurabira omu muhikirwa kurugayo, bakahamya ku Omukama abaire ari omu mbeera mbi munonga kandi naayetenga eshaara z'Abanya-Uganda, Honourable Minister Balaam Barugahara aizire yaakiihayo, yaashaba Abanya-Uganda kutegyereza okuhagambirwa okuri official kuruga omu Bukama bwa Tooro kandi okwizire kukabaho. Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana, nk'oku twaba twakugambiire, akazaarwa ebiro 16 eby'okwezi kwa kana, omu mwaka gwa 1992, kandi akazaarwa ishe owaabaire ari Omukama w'Obukama bwa Tooro kandi owaarugire omu magara g'ensi aha myaka 49 y'obukuru, Patrick David Matthew Kaboyo Olimi owa kashatu na nyina Queen Mother Best Kemigisa. Oyo Nyimba Kabamba Iguru obwa hati orugire omu magara g'ensi, akaza aha ngoma ya baishenkuru ebiro 12 eby'okwezi kwa mwenda omu mwaka ogwa 1995, aine emyaka 3 yonka y'obukuru, obu arikuhwerwaho abantu batari bamwe na bamwe ab'Obukama abarikwetwa regents omu rurimi Orujungu, baabaire nibayambaho omu kumukuza, nangwa otaireho na n'okumutebeekanisa kureebeka ngu yaahungura engoma ya baishenkuru. Amakuru ago n'amakuru g'obusaasi munonga, kwonka Oyo Nyimba Kabamba Iguru, bwanyima y'okuhungura entebe ya baishenkuru ari omwana muto, akaija yaatandika kwebembera gye omu butongore ebiro 18 by'okwezi kwa kana omu mwaka gw'2010, bwanyima y'okuhitsya emyaka 18. Ebi orikureeba aha screen yaawe ni bimwe aha bintu ebi ayosire naakora, nk'oku Kamusiime yaakushoboreire enshonga y'okuyambaho kujanjaaza engiri y'okurwanisa akakooko ka siriimu, nangwa otaireho na n'okutaho enteekateeka eya Tooro Kingdom Vision 2045, ey'okureebeka ngu omwaka gw'2045 ahi gurikuhikira, Tooro Kingdom nigwija kuba guri omwanya ogutunguukiire ahaiguru. Nitwija kwongyera kukuhitsyaho bingi ebikwatiraine na n'amakuru ag'okufa kw'Omukama, ekirikugyenda omu maisho omu Bukama bwa Tooro. Abanyamakuru baitu baahikireyo, baija kwongyera kutuheereza ekishushani ekiri aha mwanya. Kwonka amakuru ag'emikoro y'okushendekyereza Omukama tigakashohwire omu butongore, baitu ku turikuheza kugatunga nka Tayari West, buzimazima nitukuraganisa ngu nitwija kugakuhitsyaho. Eki oine kukora n'okuguma aha Tayari West TV. Turiyo nitutebeekanisa kubikuhitsyaho byona nk'oku orikwetenga kubimanya. Eshaaha egi, ikirize tubanze tuzeho kakye omu kashonshorekye ak'omukozi. Nitwija kutsyamuka n'amakuru maingi, otarugaho. Nka Besigye owa welding aha Jubilee Street omuri Ibanda. Twabakiira aha workshop yaitu eya Simon and Sons, Jubilee Street. Itwe nitukora enyigi za buri muringo, ezikuslidinga, ezikwigura, amadirisa agakuslidinga, agakwigura, gates za buri muringo, tusangwa aho omuri Ibanda. Hati, ebizibu ebi tubonire omu murimo gwaitu ogu, twine ekizibu ky'amashanyarazi, amashanyarazi nigaburabura. Obwire obwingi ekitongore ningira ku baakihindwire, amashanyarazi gaaguma nigaburabura. N'ekindi, amashanyarazi nitukoresa maingi nibagaseera, amashanyarazi nibagaseera. Hati nitushaba batukyendeereze aha bills z'amashanyarazi. N'ekindi ekizibu eki tufunire omu byoma byaitu ebi, haine abakubicupura, haine kampuni nizo ezikubicupura, tureetere ebyoma bitagumire. Kwonka hariho n'ebigumire, n'ebitagumire, byona biri aho n'ebizibu. Twine ekizibu, ba customers. Nitukora ebintu, tubiteeka aha display, ningira noobireeba. Kwonka kasitoma naiza, agura orwigi nk'oru, atsigaza ka balance. Reero obanza okimuteerera esimu, akugambira kubi. Mbwenu nk'ebyo bingi munonga ebikuba biri omu business, tinkabigamba ngu byahwayo aha shaaha egi, ahakuba twine akaire kakye. Kandi ekirungi eki nfunire omu murimo ogu, nkozire kumara obwire buraingwa, nahitsyamu emyaka yangye 6 omu murimo ogu, kwonka ninyihamu akasente, nyereeberera, tinkagizire baana, kwonka ningura amatungo gangye, nyine embuzi zangye, nyine ente zangye, nyine empunu, nyine buri kimwe ekinkurora, mbwenu kare ninkyehitsya, buri kintu eki nkwenda ninkyehitsya. N'ekindi, abo abaana abataine by'okukora, hati nk'ogu omwana noomureeba, nimwegyesa, turiyo tumutraininga, twineho abaana abu tukutraininga, baize tubatraininge, omurimo ni murungi, n'omurimo tikugira ngu n'omurimo gw'abantu abatasomere, n'obu okuba osomere, n'obu okuba otasomere, n'obu okuba oine za degree, kwonka otaine murimo, iza tukwegyese omurimo gw'okwosya ebyoma ogu. Obe nookora, orindiriireho omurimo ogu wasomere. Munonga n'okureebeka ngu omu bwire obu ori omu nsi, tibaakugamba nk'otariho, nk'oku twosire nitukugambira. Gyezaho munonga kureebeka ngu waagira eki waakora ahabw'eka yaawe, ahabw'abanyabuzaare baawe, abeerere baawe, nangwa n'abantu abandi abakwinemu amatsiko, Ruhanga yaaba yaakutwire, tugire eki twakwijukiraho. Obu hati ka tugarukeho omu bukama bwa Tooro, turikureeba na munonga oku bwatandikire. Obukama bwa Tooro, nimumanya kuba bwarugire ahari Bunyoro Kitara, kandi bwanyima ya Prince Olimi Kaboyo Kasunkazi kuruga ahari ishe Omukama Kyebambe wa kashatu, owa Bunyoro omu mwaka ogwa 1822, kandi habaho kugira ngu habeho Bunyoro Kitara, kandi obwahati habeho na Tooro Kingdom, nari shi obukama obwa Tooro. Bwanyima y'okugiraho obukama bwa Tooro, kandi nabo bakabaasa kuba nibagira abeebembezi baabo, aba n'omu chiefs hamwe n'aba officials abakuba nibeebembera, na munonga omu bukama obu, Tooro ekafunamu na munonga ebikwatagaine n'eby'obutegyeki, obutaikirizana, n'ahabw'enshonga z'okugira ngu nibwo baabaire batandikire, kandi na n'abandi, na munonga kingdoms, nari shi obukama obwabaire bubeetooreire, nabo barikubateganisa na munonga ebikwatagaine na n'araabe omwebembezi, nari shi omukama. Kwonka bwanyima, omuri 19th century, nitureeba ngu hakaija haabaho empindahinduka bwanyima y'abajungu okwija omu ihanga omu, abaabaire barimu ababuurizi b'engiri, abaabaire barimu ba colonial masters, hamwe n'abo abaabaire bari ba explorers, abaabaire nibajumbura ebintu bitari bimwe na bimwe. Kandi aho twija twareeba na Tooro Kingdom, nayo yaaba emwe ahari ezo eza kwegaita aha Uganda Protectorate. Na bwanyima, nitureeba ngu hakaija omu Uganda yaitu egi, bwanyima y'okugyenda kw'abajungu, twatunga okwetegyeka 1962, kwonka omu mwaka ogwa 1967, President Milton Obote akabaasa kuba naihaho obwebembezi bw'obukama bwona omu ihanga erya Uganda, kwonka na bwanyima omu mwaka ogwa 1993, oriho obwahati President Yoweri Kaguta Museveni kandi aikiriza obukama kubaasa kuba nibugarukaho omu bwire obu. Omuri ekyo, ninyenda kushoboororaho bamwe abaire abeebembezi, nari shi abakama ba Tooro, kutandikira ahari Kaboyo Olimi w'okubanza kuruga 1830 mpaka 1861. Bwanyima haazaho Nyaika wa Tooro kuruga 1861 mpaka 1865. Haazaho Kyebambe w'okubanza kuruga 1865 mpaka 1866. Haazaho Olimi wa kabiri kuruga 1866 mpaka 1871. Kandi owa kataano yaaba Rukidi w'okubanza, owaayebembeire kuruga 1871 mpaka 1875. Owa mukaaga yaaba Isingoma Rukidi wa kabiri, ayebembeire 1775. Kandi haazaho Kakande Nyamuyonjo, yaayebembera 1875, 1876. Kandi Kateera yaayebembera 1876 mpaka 1877. Kandi bwanyima twija twareeba nihazaho eki twakugambira. Kandi hazaho na Daudi Kasagama owa 10, Kyebambe owa kashatu, yaayebembera 1891 mpaka 1928. Hazaho George David Matthew Kamurasi Rukidi wa kashatu, yaayebembera kuruga 1928 mpaka 1965, kandi haija hazaho ishe wa King Oyo, Patrick David Matthew Kaboyo Olimi wa kashatu, kuruga 1965 mpaka 1995, kandi King Oyo yaaba omwebembezi wa 15, Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi wa kana, kuruga 1995 mpaka hati 2026. Kirabasaija Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana akazaarwa ebiro 16 eby'okwezi kwa kana 1994, kandi arugire omu magara g'ensi ebiro 27 by'okwezi kwa munaana omwaka ogu. Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru akaba omukama kuruga omu mwaka gwa 1995 okuhitsya eizooba erya nyomwabazyo, obu arugire omu magara g'ensi, kandi kurugiirira aha makuru agu Muhikirwa w'Obukama ahandiikire aha mukura gwe, gabaire nigashoboorora ngu atsigireho omuntu ow'okumugaruka omu bigyere, nainga shi mwete omwinginya omu rurimi Orunyankore. Nk'oku twaba twakugambiire, Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana akagaruka omu bigyere bya ishe, Omukama Patrick David Matthew Kaboyo Rwamuhokya Olimi owa kashatu, kandi nyina ni Omugo Best Kemigisa. Omu mwaka ogwa 1995, nk'oku twaba twakugambiire, akaza akahungura engoma ya baishenkuru, kandi yaaba omukama wa 13 ow'Obukama bwa Tooro, bwanyima y'emyaka 180 ey'Obukama bwa Tooro bumazire omu nsi egi, nainga bumazireho buri obukama. Niwe mukama w'okubanza owaabandize kuba omukama aha myaka mito munonga. Bwanyima y'okufa kwa ishe, omu mwaka gwa 1995, kikaba nikimanyisa ngu tibaine ekindi kintu ky'okukora, kureka bakaba bari ab'okukwata omwereere owaabaire oriho obwire obwo, omutabani, okuba niwe yaagaruka omu bigyere bye. Aha shaaha 8 z'akasheeshe, biro 12 by'Okwamwenda, omu mwaka gwa 1995, esaabiiti emwe bwanyima ya ishe kuruga omu magara g'ensi, oburomborombo hamwe na n'obuhangwa bw'Abatooro bukatandika kugyenda omu maisho, obu barikutebeekanisa Omukama owaabaire ori omwereere obwire obwo, okumuta aha ngoma ya baishenkuru. Omu bintu bitari bimwe na bimwe ebi baabaasize kumukora, ni bingi munonga, kwonka Omukama akabaasa kubirabamu, kandi bwanyima y'okubirabamu, yaatandikira aho kuba Omukama w'Obukama obwa Tooro. Omu bantu baingi abaabaire nibamutebeekanisa okureebeka ngu yaahungura gye entebe ya baishenkuru, hakaba harimu omukuru w'abenginya, nainga ou Abatooro barikweta Omusuga, omu bwire obwo, kandi niwe yaabaire naayeta baaruhanga b'Abatooro, na bingi eby'okureebeka ngu oburomborombo bwakorwa omu muringo gw'okumurinda. Omu bwire obwo, obu abaire ari omwebembezi w'Obukama bwa Tooro, n'omuntu abaire naareebeka ngu baatunguura kandi baarinda obuhangwa bwa Tooro, arikupromotinga culture y'Abatooro, na munonga omu bikwatagaine n'eby'obuhangwa, kandi still tukureeba ngu arikureebeka ngu baarinda orurimi rw'Orutooro, kandi baabaasa kuba nibarutunguura, otaireho n'okugira ngu abaire naashagika munonga eby'obwegyese, na munonga girl child education, otaireho n'okureeba ngu eminyeeto yaayekurakuranisa. Omu bindi, n'omuntu abaire naareebeka ngu yaatunguura eby'oburambuzi. Tumanya ngu Tooro, na munonga ekyanga ekya Fort Portal, n'omwanya ogurimu eby'oburambuzi bw'amaani, harimu Amabeere ga Nyinamwiru, Ekigere kya Nyinamwiru, na n'emyanya endiijo. So, okureebeka ngu yaatunguura eby'oburambuzi omu Tooro region n'ekintu eki abaire naatamu amaani, kandi okureebeka ngu baarinda eby'obuhangwa. Kimwe aha bi twakugambiraho n'okureebeka ngu akabaasa kuba naayebemberamu omu ky'okureebeka ngu baarinda kandi baayonja omugyera gwa River Mpanga, nari omugyera ogwa Mpanga ogurikushangwa omuri Tooro, kandi na n'ebindi, n'okureebeka ngu yaabaasa kuba naashagika eby'amagara hamwe na community initiatives ebi abantu ba butoosha bakwimukiramu kureebeka ngu baakora, kandi otaireho n'okureebeka ngu Abatooro hoona baabaasa kuba nibakwatanisa, obwe kandi arikubajwekyera omu ihanga erya Uganda hamwe na n'aheeru. Kugaruraho kakye enyima omu byafaayo bya Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana, bwanyima y'okumugaruraho aha ntebe eya baishenkuru, bakabanza kumuheereza ebigyezo ebyabaire birimu n'okushaba baaruhanga ba Tooro okwita Omukama, obwire obu owaabaire ori Prince, yaaba ataine eshagama y'obukama bwa Tooro, kandi bwanyima y'okuhika okugyezesibwa kwona, Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana akaikirizibwa kuteera engoma y'Abacwezi erikumanywa nka Nyarebe, eyamwikiriize kuhungura entebe ya baishenkuru. Aha shaaha 10 z'akasheeshe, Rukidi owa kana, Omukama akaikirizibwa kandi akahinguzibwa okuba niwe yaaba Omukama w'Obukama bwa Tooro, na bwanyima yaataaha omu nju y'Omukama erikumanywa nka Karuziika aha kyaro kya Nyamunyaki, ekiriho ekitebe eky'Obukama bwa Tooro. Na bwanyima bakamugaburira ebyokurya by'omugabe ebyabaire birimu oburo. Obwire obu turikureeba ngu afiire aha myaka 34, sorry, Omukama atuurize aha myaka 34, and obwire obwingi birthday ze nari shi amazaarwa ge abaire naagyezaho kureebeka ngu yaagarura abantu ba Tooro, kandi omu bwire obu obw'omwaka ogwa 2026, ni bingi ebyabaire eby'okujaguza amazaarwa ge. Omuri ekyo, abaana abakuhika omuri 30 bakabaasa kuba nibatunga okushemezibwa ahari Fort Portal Regional Referral Hospital, kandi otaireho na n'abaana abaabaire baine oburwaire obukwatagaine obw'amaju, abaana abaabaire bahendekire nabo kutunga obujanjabi, kandi otaireho na n'abantu abakuru abaatungire obuheereza bw'eby'amagara omu medical camp eyateirweho, kandi ebi bikaba bitebeekanisiibwe Bukama bwa Tooro, Tooro Kingdom Ministry of Health obu bakwataniise na Hands of Mercy Health Initiative, kandi nk'oku twakugambira n'omuntu abaire naareebeka ngu buri bwire bwe obw'okuza kujaguza amazaarwa, naagira eki yaaheereza na munonga abantu be ab'omu Bukama obwa Tooro. Kugumizamu n'okukugambira bimwe aha birikukwata aha ku Omukama yaagiire aha ngoma ya baishenkuru. Bwanyima y'oburomborombo buri obu naaninkugambira okuhwa, omu kasheeshe k'eizooba eryo, hakabaho okushaba okw'ediini, kandi okwo kukeebemberwa Eustace Kamanyire, kandi omukoro ogu na n'omwebembezi w'eihanga, Generali Yoweri Kaguta Museveni, akagwetabamu, otaireho n'okureeba Omukama omusya. Obu yabaire akiri omwana, oihireho emirimo ye y'Omukama, Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana akaza aha ishomero nk'abandi baana, kandi akaba naazaana na bagyenzi be nk'omwana ondiijo. N'obu kiraabe kiri kityo, Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana, nk'Omukama weena, akaba aine kuba aine omukuumi obwire bwona bw'amagara ge. Omu bwire obwo, obu yabaire naashoma, akashomeraho aheeru, omu kirikumanywa nka kindergarten, kwonka bwanyima y'okukyamuka omuri Uganda, akashomera aha ishomero erya Aga Khan Primary School omu rurembo rwa Kampala. Bwanyima yaaza ahari Kampala International School kushoma senior, kandi yaashoma art, music, math, nangwa otaireho na n'okuziha, ninga shi kwete swimming. Na bwanyima akashoma degree kuruga aha itendekyero erya Winchester University omuri Bungereza, ninga shi gyete United Kingdom. Omu mwaka gwa 2013, omu kwezi kwa 10, emyaka 3 ehingwire bwanyima y'okujwara degree egyo, Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru. Bwanyima y'emyaka 3 atandikire kushoma aha itendekyero erya Winchester, omu mwaka gwa 2013, omu kwezi kwa 10, akajwara diguri egyo aha Winchester University omuri Bungereza. Yes, mbe nindeebaho kakye, na munonga King Oyo naagamba aha Bukama bwa Tooro, arikugira ngu we n'obu ari omukama, naikiririza omuri Mukama ow'ahaiguru, okugira ngu niwe King of Kings, niwe akukira abakama boona, kandi bimwe ebi abaire naayebembeza, akashoboorora ati, "N'obu ndi omukama, nyine obwire na Ruhanga wangye, kandi nyine n'obwire obu tukushanga nk'abantu b'omu Bukama bwa Tooro, Ruhanga nitumwebembeza munonga," kandi arikugira ngu enshonga y'okwikiriza abaire agikwatiise amaani omu bwire bwe obw'obwebembezi, na munonga omu Bukama obwa Tooro. Amakuru g'okufa kw'Omukama ninga okutuuza kw'Omukama gabaireho eizooba erya nyomwabazyo, nk'oku twaba twakugambiire, shaaha 4 z'ekiro, bwanyima y'okumara obwire amakuru nigabunga, nigooreka ngu arwaire, na bwanyima obukama bukarugayo bukagahakanisa, baitu eizooba erya nyomwabazyo, bwanyima y'amakuru kurugayo, nigooreka ngu Omukama yaatuuza, obukama burugireyo kurabira omu muhikirwa w'Obukama bwa Tooro, Calvin Armstrong Rwomire Akiiki, yaahamya ku Omukama abaire ari omu magara mabi munonga kandi arikwetenga eshaara z'Abanya-Uganda. Kwonka bwanyima y'eshaaha nka 2, shaaha 4 z'ekiro, Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana ahamiibwe ku arugire omu magara g'ensi, kandi amakuru gabaire nigooreka ngu Omukama abaire aine endwara ya kookoro, ei yabaire naajanjabirwa omu ihanga erya United States of America, na n'obu Obukama bwa Tooro butakarugireyo kuhamya enshonga egyo, kwonka amakuru nikwo gabaire nigagamba. Enyimaho tube nitugamba aha kookoro kugira ngu ebaire kare. Na nyomwabazyo omu ishengyero, ndeebireho na n'ekookoro still baagigambaho, okugirondera oburyo obu baakubaasa kuteekaho, ahabw'okuba neerya omukuru n'omuto, neerya omugaiga n'omworo, neerya buri muntu weena ow'ekika kyona. Ijuka na n'omweshongozi orugire omu magara g'ensi egi, Dolly Parton, nawe bube buri oburwaire bw'ekookoro. Obwahati kandi abantu batari bamwe na bamwe barugireyo kuba nibaheereza na munonga obutumwa, kandi na munonga aha Bukama bwa Tooro, kurugiirira aha Ugandan government nibarugayo kushoboorora ngu obwahati Uganda eriyo kandi neecurira okufa kwa His Majesty King Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi wa kana, bwanyima y'okuruga omu magara g'ensi egi. Our heartfelt condolences to the royal family and the people of Tooro. Nibongyera kushaasha nangwa na aba family, oteireho n'Abatooro boona. Omuhwezi wa Speaker w'Eishengyero ry'Eihanga, Deputy Speaker wa 12th Parliament, Right Honourable Thomas Tayebwa, nawe kurabira aha mukutu, abaasize kuba naasaasira family, arikugira ngu, "Huumura omu busingye, Your Majesty King Oyo Nyimba Kabamba Iguru, obu n'obwire obugumire obw'okubaasa kuba kandi niturugwaho omwebembezi, omuntu abaire naakorera munonga, na munonga eihanga ryona, otaire n'obukama bwa Tooro." Naagumizamu kugira ngu, "This is very difficult to comprehend. My condolences to the guardian, Kaguta Yoweri Museveni, His Excellency, Queen Mother and the entire royal family, Tooro Kingdom, the people of Tooro and the country at large." Naayongyera kushaasha na Queen Mother oteireho nangwa n'obukama bwa Tooro hamwe na Uganda yoona okutwariza hamwe bwanyima kandi y'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru okuruga omu magara g'ensi egi. Omu bindi, n'okugira ngu turiyo nitugumizamu, eshaaha yoona nituza kuba nitukuhitsyaho, na munonga oku ebirikugyenda omu maisho omu Bukama bwa Tooro, entebeekanisa oku eraaba eriho, na munonga okureebeka ngu baamugarura omu ihanga, kandi n'okureebeka ngu baamushendekyereza omu bwire butari bwa hare. Abanyamakuru baitu Justin Nyakaisiki kandi na Mate Isaac baahikire omu mwanya ogu. Nitwija kuba nitureeba na munonga oku embeera eyemereire n'obufuki bw'amaani omuri Tooro obwire obwa hati ahi turikugambira. Kandi ekirungi kurugiirira aha butumwa obu tutungire n'okugira ngu atsigire kandi hariho omuntu ou baratebeekanisize omu bwire oraabe naaza omu bigyere by'Omukama. Omu bandi abantu abasaasiire Obukama bwa Tooro ahabw'okurugwaho omuntu w'amaani nk'ogu, Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru, harimu Honourable Minister owa Local Government, Balaam Barugahara Ateenyi. Omu butumwa bwe naagira ati, "Good morning, greetings. May the King who climbed to heaven grant you peace. I have other things to do to inform you. Greetings, receive the peace. Your kingdom will never be forgotten." Obu n'obutumwa bwa Honourable Minister Balaam Barugahara, kandi producer wangye kukira ekitarikukora kubi ebintu ebyo, waaba noobiteera aha screen, omureebi wa Tayari West abaasa kubireebaho. Nibyo ebyo, ni bingi, ka musiime ebitongore bitari bimwe na bimwe nibirugayo nibishaasha ahabw'okurugwaho Mukama omu bwire obu, obu Uganda ebaire neemwetengyeramu munonga, kandi nk'oku waaba washoboreire, gavumenti ya Uganda kurabira aha mukura gwayo ogwa X, yaarugireyo nayo kusaasira abantu b'Obukama bwa Tooro ahabw'okurugwaho omuntu w'amaani ogu, nk'oku turikuza kuba nitubikworeka omu maisho ho kakye aho. Twenda kukumanyisa ngu abanyamakuru baitu baahikire aha mwanya, kandi nitwenda kwija kukureetera ebirikugyenda omu maisho omu Bukama bwa Tooro omu dakiika nkye kuruga hati. Waahati oikirize tubanze tukutwareho kakye omu kashonshorekye ak'eijambo ry'obwengye, nitwija kutyamuka nitugumizamu n'amakuru agakwatiraine n'okutuuza okw'Omukama w'Obukama bwa Tooro, Rukirabasaija Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Abantu benshi dutegereza gukora ibintu, dushaka yuko igihe kiba cyiza. Dushaka ngo amasaha abe meza, igihe kibe cyiza, government ibe nziza, taxes zibe nziza. Ariko ikintu dukwiriye kumenya ni ukumenya ngo ntabwo icyo gihe kizigera kibaho yuko aho buri kintu cyose kimeze neza. Ahubwo ni twe dukwiriye gukora ibintu aho dushoboye kubikorera. Tuvuze ngo tugiye gukora ikintu, dukwiriye kugikora kandi tukagikoreraho, atari ugutegereza ngo izuba rive nangwa se ibintu byose bibe bimeze neza, kuko ayo masaha ntabwo azigera kugera. None nk'ubu ngubu umwaka watangiye kare, turi mu kwezi kwa 3. Hari ibyo twavuze yuko tuzakora. Hari abavuze yuko bazatangira gukora exercise, hari abavuze yuko bazatangira gusoma ibitabo, hari abavuze yuko bazasubira mu ishuri, hari abavuze yuko bazarongora, hari abavuze yuko bazatangira business. Ariko kugera n'aya masaha ntabwo ibyo bintu byose birakora. Ni iki gituma utaratangira? Utegereje iki? Utegereje amashiringi ngo agwire? Amashiringi ntabwo yigera agwira. Ntabwo conditions zose ziba nziza kugira ngo ukore kiriya cyo wavuze yuko uzakora. Ahubwo utangirira aho uri, ugatangira n'icyo ufite kuri ayo masaha, then ibintu byose bikazagira bite? Bikazagusanga uri mu nzira. Naho nuzagumiza wicaye utegereje yuko buri kimwe cyose giterera ubone gutangira, ntabwo uzigera utangira. Ni byo rero. Nikaako akahaburo k'eriizooba. Obwahati twikirize tubanze tukutwareho kakye omu kahuumuro, twija kucwamuka na bingi ebitukwiniire, kukira munonga ebikwatiraine n'eihano erigwereire eihanga ery'okutuuza okw'Omukama ow'Obukama obwa Tooro, Rukirabasaija Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana, orugire omu magara g'ensi omu kiro ekya buseesa, nibwo eriizooba obu amakuru agashwire garukwoleka ngu yatuuza. Twongyera kushaasha nangwa n'Obukama bwa Tooro, otaireho na Uganda okutwariza hamwe, ahabw'okuba buri omwe weena nikimukwataho. Kwonka obwahati otwikirize tuze omu kahuumuro. Turikuza omu kahuumuro, n'okumanyisa ngu ekitongore ekya National Medical Stores, ekitongore ekirikujunaanizibwa kujanjaaza emibazi omu ihanga, obwahati nibagumizamu kureebeka ngu kandi emibazi yahika aha marwariro gatari gamwe na gamwe. Taahira website ya National Medical Stores, omanye emibazi oku erikutambura omu kyanga kyawe. Reka tuhuumuremu kakye, nitugaruka n'ebindi, otakarugaho. Yegurire Zuku TV decoder na satellite dish eriizooba aha kabeeyi kakye, 89,000 zonka. Kandi Zuku decoder aha 45,000 zonka. Reero oshemererwe obu orikwereebera channels nungi nka series, ez'abaana, music, amahurire aga local hamwe n'ag'aheeru y'eihanga, n'ezindi nyingi. Yereebere Zuku Smart aha 12,000 zonka, Zuku Smart Plus aha 16,000, Zuku Classic aha 26,500, Zuku Premium aha 36,500. Yegaite aha Zuku eriizooba, buzima oshemererwe. Gwe yandoga, namaze nempangula, ku K-Bet ozanya nowangula, nakubye ekibimba, sente sizatula, kulayirira ngenda nakwevuga, buli mwezi ba-, bagaba emotoka, K-Bet kuwayo ku motoka, buli wiiki bagabayo ku pikipiki, nga lwaki gwe mwana tofuna pikipiki? K-Bet and Vroom! Gwe wina! Kagwirawo na Telecom ya unga ya kibe, nga ku mulundi guno ogenda kufuna omukisa ogw'okuwangula emmotoka, pikipiki, 2,000,000 buli wiiki, n'ebirala bingi. Genda ku website yaffe ku kbet.ug. Ha! Ku mulundi guno naawe wakapeesa ku kantu kw'oli. Ali ku Airtel nyiga *185*5*3*2#. Ate gwe ali ku MTN nyiga *165*4*6*4#. Betting is for persons 25 years and above. Betting is addictive and can be psychologically harmful. Eyo ye Lil Pazo Festival! Yasika avuna bwe yasuze mu magulu, ng'omukiwatu bwe kinyumira omukiri. Abanyamuzaale n'abanyamukago, muko wammwe wuuno anguse, n'omwana w'omuka, natinamu. Kimanja, kimanja, kimanja. Ekitalya mmere kibeera kinyanja. Mu University Inn e Mbarara nga 5 September 2026. Okuyingira kugenda kuba 10,000, VIP 20,000, Gold 500,000, ate Platinum ya 1,000,000. Eminyeto gy'Abanyankole gyonna gyonna, abayimbi b'omuka, ayi bambe, ayi bambe. Mujaba w'ekitiri bita, Lil Pazo Lunabe akuba w'esongororo. Kati ngambe teri kulanga kulala. University Inn e Mbarara nga 5 September 2026. Ye Lil Pazo Festival. Kayo mu kahuumuro ako, mutaahi waitu, webare kuba okitwine eizooba eri obwahati, kandi reka tukutwareho omu kashonshorekye aka Manya Amateeka, na bwanyima nituza kugumizamu na bingi munonga. Mwebare kuhurikiriza Tayari West, nibanyeta Counsel Sandra. Egi program nibagyeta Okumanya Amateeka na Counsel Sandra. Hati hariho questions z'abantu zibakubuuza aha bintu by'eitaka. The first question neeza kuba, Counsel, nasavingaho akasente kangye, nyine miliyoni 10 oba miliyoni 15 oba nyine miliyoni 30, nyenda kugura eitaka. Of course, noobaasa kufuna eitaka, Nokuba oriya waagyenda nawe, maybe omuzeeyi waawe yaagira nti, "Mpereza omutwaro, reka nkuheereze eitaka," tikikwanga. But usually, eitaka, esente z'eitaka niziba focused on price values of real estate omu kitundu ekyo. Hati ya reka ngambe, tokubaasa kufuna eitaka erya, let's say, 75 omu Ruharo, then ogyende hariya Rushere and you think that the price is going to be the same. Oba ogyende Mitooma, ogire nti 50 by 100, that is 70 million Ruharo, is going to be the same as 50 by 100 Mitooma. Definitely, the prices, emitendero gy'esente nigivaryinga nk'okuza kugura eitaka. Acre emwe nebaasa kuba 75 million Mitooma, ogyende Ruharo oshange 50 by 100 eri 75 million. Niki eky'okupricinga ebintu by'eitaka? Developments, businesses, apartments, body traffic and other things. Amaguuto, universities, body traffic. Abantu baingi ab'okuba omu kicweka nibongyera property prices. And also, ebintu nka business ezo eziri aho omu kicweka nizongyeraho property prices. Hati, k'okuba noyenda kugura eitaka, let's say that nyine, nasavinga my 30 millions, nyenda kugura eitaka erirungi, erikuza kunyamba, maybe ntekeho ka farm, ntekeho akabuzi, maybe ente. I would advise that ogyende ogure hare munonga. What does that mean? Hare na main road. Omunda, omu kyaro, nobaasa kufuna best price in your budget. So, oriya ow'okugamba nti nasavinga ka miliyoni 3, nobaasa kugyenda Mitooma omunda, okafuna ka 50 by 100 or 100 by 100, that is within that price range. And again, it's dependent on omuntu ow'okuguza eitaka. Nobaasa kufuna chance yaawe, okagura eitaka erya miliyoni 1, okagishanga ebaire eri eya miliyoni 10. Ekindi, abantu kibakubuuza, nimbaasa kuinvestinga omu itaka? Hati, I remember sometime omuntu okumbuuza, "What would be the best investment ez'okusevinga esente? Maybe tinkuhurira gye okuteeka esente zangye omu banka, nibaba nibanyihaho esente z'okusevinga esente zangye, or maybe na transaction rates eziri omu banka. Wouldn't it be better for me okukwata esente ezo nkaziteeka omu itaka? Then maybe omu myaka 5, akataka kinguzire miliyoni 3, nimbaasa kukashanga kari miliyoni 20 n'ekicweka." That is true. But you see, niho kuba nobiika itaka ryawe, making sure that itaka ryawe waribiika, but tiwarireka open for squatters. What does this mean? Ab'okugyenda bakatandika okukozesa itaka, nibareeba itaka tiriine muntu, tiriine any habitation on it. Tirikureebeka nk'omuntu ariguzire, nireebeka nka shrub. Hati nyowe ninza kubuuza client, habwaki noogura itaka ryawe, let's say, miliyoni 30, okarireka, tiriine fence, tibakurikoraho, tokurivisitinga? Then ku orashangeyo aka mud and wattle akari aho aha itaka ryawe, nooza kugamba nti, "Hey, kanso banyiba, baateekaho ebintu aha itaka ryangye." No, what you invest in, you must keep and you must be responsible for it. Ogure akataka kaawe hariya omunda, maybe Kitagata, ohuname. Oriya uncle gundi naaza kuba naatwarayo embuzi zeeye, akatwarayo ente, akareeba nti year 1, year 2, year 3, year 4, nanyini takurugayo. Of course, naaza kuteekayo akayungu keeye, areebe nti niiwe tiwaija, akozese chance, atware eitaka ryawe. Hati, twagyenda omu stories ezindi. Nyowe ow'eitaka nyine endagaano yangye, nibabaasa kusikotinga aha itaka ryangye? Definitely yes. Nyowe nyine ekyapa, nyine oku making sure that I'm securing my property. Because nyine ekyapa, government neemanya. Squatter ku araije, ninza kumwereka ekyapa kyangye mubinge. Niiwe waamwikiriza. Hariho ekigambo kibakweta quiet possession, and also hariho ekintu kibakweta okupangisa. Oriya naabaasa kugamba nti, "Nkakupangisaho." Mugyende omu kooti, iwe noogamba oti, "Tinyine recollection nti nkakupangisa eitaka ryangye." Oriya naaza kugamba, "But mbaire ninkozesa eitaka year 1, year 2, year 3, year 20, obaire toriho." Maybe waagyenda kucapa UK, waayebwa nti waagura akataka kaawe Rushere oba Mitooma, Wayanga kugambira n'aba family, n'omukazi w'omuka wayanga kumugambira, because obaire nooza kugamba, "Ha, akakazi ninza kugyenda UK ngaruke, yaaziire omu itaka ryangye." Please, make sure that even though wagyenda UK, maybe warekaho ekintu ekiri aho ekikukwereka nti hariho some kind of possession and ownership. So that omuntu kaba nayenda kukwataho, naba nafuna shock, oba nafuna ekintu kyona eky'okukwereka nti eri itaka niribelonginga with somebody. Yes, ako kakali akashasharikye kamanya amateeka, kandi n'okugira ngu ogire eki wagyenda nomanya, na munonga omu bikwatagaine n'eby'amateeka, kandi nk'oku yatushoboororera, na munonga ebikwatagaine n'eby'amataka, omanye value y'eitaka ryawe. Obwa hati, nitugaruka na munonga aha kubaasa kuba nitumanya ebirikugyenda omu maisho aha Bukama bwa Tooro, kandi bwanyima y'okurugwaho Mukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru, His Majesty King wa Tooro Kingdom, obwa hati abantu batari bamwe na bamwe nibongyera kuteekayo obutumwa bwabo bw'obusaasi, kandi omuri abo ni Kyabazinga Nadiope wa Busoga Kingdom, naagira ngu, "The people of Busoga and I join the royal family and the people of Tooro Kingdom in mourning the passing of His Majesty Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi wa Kana." Naashoboorora ngu bo nk'abantu ba Busoga nibakwatanisa na family ey'Obukama bwa Tooro, kandi n'okusaasira ahabw'obusaasi obu barimu obwa hati, bwanyima y'Omukama, oba kugira ngu Omukama atuurize, His Majesty Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi wa Kana. Omu bigambo bye naagira ngu, "His Majesty was one of the visionary traditional leaders of our time, whose leadership, humility, and commitment to preserving culture while inspiring a new generation left a lasting mark on Tooro, Uganda, and beyond." Naashoboorora ngu we nk'obaire ari Omukama, n'omuntu abaire naareebera hare na munonga omu by'obwebembezi, kandi n'okuba omwebembezi w'Obukama, arikwebembera, kandi otaireho n'okurinda culture, nari shi obuhangwa, kandi arikureebeka ngu n'eminyeeto yaareebeka ngu yaarinda obuhangwa bwabo omuri Tooro, Uganda, hamwe n'ensi yoona okutwariza hamwe. "During this hour of profound grief, our thoughts and prayers are with the royal family and the entire people of Tooro Kingdom who have lost a beloved king and a guiding force." Omu bwire obu nibagumizamu n'okushaasha kandi n'okwegaita aha family y'Obukama bwa Tooro, eya King Oyo Nyimba Kabamba Iguru, otaireho n'abantu b'omu Bukama bwa Tooro, ahabw'okurugwaho omwebembezi kandi abaire naayebembera kurungi munonga. "In Mukama Oyo, Uganda has lost an important voice and a distinguished cultural leader whose legacy will endure for generations." Naashoboorora ngu omuri Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru, Uganda yafeerwa eiraka ry'amaani, kandi omwebembezi w'eby'obuhangwa, omwebembezi w'Obukama ow'amaani, kandi ebi yaakozire byona n'amagara gye nibiija kuguma nibiijukwa. Omu bigambo bye naagira ngu, "May His Majesty's soul rest in eternal peace." Omu bandi abantu abataireyo obutumwa bw'okusaasira aha mikura yaabo ya X, harimu omuhwezi wa sipiika w'eishengyero ry'eihanga, Right Honourable Thomas Tayebwa, nk'oku orikureeba aha screen yaawe, naagira ati, "Rest in peace, Your Majesty, King Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi wa Kana. This is very difficult to comprehend. My condolences to the guardian, Yoweri Kaguta Museveni, the Queen Mother, and the entire royal family of Tooro Kingdom, the people of Tooro, and the country at large." Obu n'obutumwa bw'omuhwezi wa sipiika, arikusaasira abantu ba Tooro, omwebembezi w'eihanga, hamwe na n'omukaikuru nyina Omukama. Ondiijo, obutumwa obundi n'obwa Honourable Minister Balaam Barugahara Ateenyi, ori Minister wa Local Government, naagira ati, "Good morning, greetings. May the King who climbed to heaven grant you peace. I have other things to do to inform you. Greetings, receive the peace. Your kingdom will never be forgotten." Obu n'obutumwa bw'okusaasira oburi aha mukura gwa Honourable Minister Balaam Barugahara, ori Minister wa Local Government. Gavumenti ya Uganda, kurabira aha mukura gwayo, "The government of Uganda mourns the passing of His Majesty the King Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa Kana, Omukama w'Obukama obwa Tooro. Our heartfelt condolences to the royal family and the people of Tooro." Yes, na n'omu Bukama obwa Bunyoro, kandi nitugumizamu kureeba nibaheerezayo obusaasi bwabo. Kwonka kurugiirira ahari Tooro Kingdom, nibagira ngu enkuba etutiire, Omukama Oyo atuurize. Kandi okwe n'okuruga omu Tooro Kingdom obwa hati, nibo bariyo nibagumizamu kutumanyisa na munonga oku Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru agumiizemu n'okuruga omu magara g'ensi egi, barikugira ngu ebindi nitwija kuba nitubibamanyisa omu bwire butari bwa hara. Nikimanyisa ngu iwe amaisho goona ogakuumire ahari Tayari West. Twazaho omuri Bunyoro, Andrew Byakutaaga, kandi ogu nawe arugireyo kuba naahayo obutumwa bw'obusaasi, arikugira ngu, "We are deeply saddened by the passing of Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi wa Kana. We grieve with the family, the people of Tooro and the entire country. May his soul rest in eternal peace." Justin Nyakaisiki nitureeba yaabaasize kuba kandi nawe obwa hati ayetebekaniise kuba natuhitsyaho oku ebintu byemereire omuri ekyanga ekya Tooro, owayemereire omu rubuga Fort Portal. Nyakaisiki. Kamusiime hamu n'omuntu owayerendiire hanu live ha Tayari West TV. Nk'oku ijo amakuru gatali gamu na gamu gaizirege garugayo nigooleka okutuuza kwa Dokita Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa Kana. Onu nuwe omukama w'obukama obwa Tooro, kandi onu akazaarwa ebiro 16 okwezi okwa kana omu mwaka ogwa 1992. Nitukugambira mu bwire nka bunu, omukama abaire ahikize emyaka 34 mu bwomeezi bwe, kandi ijo muhikirwa w'obukama obwa Tooro, Right Honourable Calvin Armstrong Rwomiire, arugireyoga narangirra okutuuza kwa Dokita Oyo Nyimba Kabamba Iguru. Obu tukugarukaho enyuma aho, nturora onu akaija ha ngoma rundi akajumukura engoma ha myaka 3, ise obu yamazire nawe kuba natuuza, kandi onu ekintu ekisingireyo kuhuniriza abantu batali bamu na bamu kiri kugamba onu, uwe atuulize ebiro by'okwezi 27 okwezi okwa munaana omwaka ogw'e 2026, baitu ise, omukama Kaboyo, akarugayo yatuuza ebiro by'okwezi 26 okwezi okwa munaana omwaka ogwa 1995. Kinu kyoleka ekiro kimu kyonka ise obu yamazire kufa, okwezi nukwo kumu, emyaka niyo etakwisana, kandi onu akahuumura rundi nk'oku bagamba mu rulimi orw'obukama akatuuza emyaka 31 ey'enyuma, onu nuho yaija nawe nubwo yatuuza. Nkugambiire mu rubuga orwa Fort Portal, ijo obu habandizege haturuka amakuru ag'okubanza nigooleka nk'oku omukama Dokita Oyo Nyimba Kabamba Iguru atuulize, ab'obukama kurabira mu mikutu yabo eya X, aho nuho hali Prime Minister hamu n'official account eya Tooro Kingdom, barugireyo bagamba, "Abantu ba Tooro, muteekanise emitima, muleke kweralikirra, Omukama asaasire." Obu ngamba Omukama asaasire, nimba nimanyisa Omukama arwaire, baitu mu rulimi orwa obukama bagamba, "Omukama tarwara, baitu Omukama asaasa." Bagambirege nk'oku asaasire kandi ali mu critical condition. Baitu hatakahoireho obwire bwingi, bagamba saaha 4 ez'ekiro ekya ijo, nubwo asoboire kuba naatuuza rundi naahuumura ebintu binu eby'ensi, kandi omuhikirwa arugireyo yagamba, asigireho obukama obwa Tooro mbwija kugumizaamu n'obwebembezi, habwokuba asigireho owagambire nka prince rundi heir, owakwija kuba naletebwa mu bwire bw'omu maiso kumanyisibwa abantu n'ihanga nooha, kandi na kiha ekikwija kuba nikikugumizaamu. Ngambire, saaha zinu abantu mu rubuga orwa Tooro batiirwe ekiinamiro kinu, ekintu kikabahoga, ekireeteriize abantu basaasa muno, habwokuba abaire ali mwebembezi omuto, omwebembezi akugonza ebintu eby'emizaano, na muno muno ekintu ekyamanyirwe omu ihanga erya Uganda nikyo ekintu eky'okusagika tiimu eya Arsenal. Abaire abatandikireho emizaano etali emu n'emu omu bukama, niturora hali ho of recent, babaire nibazaana emipiira ey'enganda, bakagitandikaho omwaka gunu, baija bagaruka batandika emipiira ey'amasaza, aho nambere amasaza mwenda ag'obukama obwa Tooro gakwetaba mu mipiira enu. N'ebintu ebindi tubaire nitumumanya nk'omwebembezi rundi abantu abato babaire nibamumanya nk'omwebembezi owakurwanirra kurwanisa oburwaire obwa siliimu hamu n'okurora ngu abantu bateekamu amaani kukora, kurora ngu barwanisa obunaku. Martin, n'ebyo ebindi ebiraija kuba nibiba mu rubuga orwa Fort Portal, nza kuba nimbikuletera hanu live ha Tayari West, baitu obwa hati ninyowe Justin Nyakaisiki reporting live kuruga mu rubuga orwa Fort Portal. Webale muno. Kandi nitwija kuba nitumweyongyeraho omu maisho, arikutushoborora embeera oku eyemereire. Obwa hati nitugumizamu n'obutumwa bw'abantu batari bamwe na bamwe, obutumwa bw'obusaasi, bw'okusaasira na munonga obukama bwa Tooro, kandi ogwe ni Andrew Byakutaaga naagira ngu obwa hati nibashaasha n'oku tuuza kwa Mukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi wa Kana, kandi nibongyera kushaasha na family, otaireho n'abantu ba Tooro hamwe n'eihanga okutwariza hamwe. Omukama, Mukama amuhuumuze omu busingye, okugira ngu kandi omu ishaho nabwo nibagumizamu n'okushaasha na family. Twagumizamu kandi obwa hati ekibiina ekya National Unity Platform nakyo nikigumizamu kusaasira na munonga family y'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru. Nibagira ngu the NUP mourns the people of Tooro, and it's a very sad day. Kandi kurugwaho Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru, Mukama amuhuumuze omu busingye. Abo n'ab'ekibiina ekya National Unity Platform, ekibiina ky'eby'obutegyeki omu ihanga. Ekibiina ekya Alliance for National Transformation nakyo kyarugayo kuba nikiheereza obutumwa, barikugira ngu, the Alliance for National Transformation mourns with people of Tooro Kingdom, Uganda and the world at large on this profoundly dark day. We join the nation in grief following the passing of His Majesty Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru. Omu bigambo by'aba anti, obwahati nibagumizamu na munonga kwegaita aha bantu b'Obukama bwa Tooro, kandi Uganda hamwe n'ensi yoona okutwariza hamwe, ahabw'eizooba eri eryiragura munonga, bwanyima y'okurugwaho kw'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru. Nibagira ngu Mukama amuhumuze gye omu busingye. Nitugumizamu kandi obu n'okurugiirira ahari Obukama bwa Tooro, abo obwahati n'obusaasi bw'amaani munonga, bagira ngu enkuba etutaire, Omukama Oyo atuurize. Ebindi nitwija kuba nitubibamanyisa. Nibagira ngu obwire obu nibaija kuba nibatumanyisa na munonga ebiraabe nibyijaho omu maisho ebikwatagaine nangwa n'okushendekyereza Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru. Aba Ntare Lions League nabo nibarugayo kandi nabo kuheereza obutumwa. Abarikugira ngu, "We are deeply saddened by the news of the passing of His Majesty, the Mukama of Tooro, King Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi wa Kana. We send our heartfelt condolences to the Tooro royal family and all the people of Tooro." Omu rurimi orwaitu orw'Orunyankore, nibagira ngu, "N'obusaasi bw'amaani bwanyima y'okutunga amakuru g'okurugwaho kwa Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi wa Kana," kandi nibongyera kusaasira family, nangwa n'abantu ba Tooro. Bo kandi nibagira ngu, "We had a chance to share some light moments with King Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi the Fourth at the culmination of the Ntare League last year in Fort Portal." Bo nibashoborora ngu batungire omugisha gw'okubaasa kuba nibaganaho akaire karungi hamwe na King Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi wa Kana, obu baabaire baine emizaano yaabo eya Ntare League omwaka ogwahwaire omuri Fort Portal, kandi nibashaba ngu Mukama ahumuze gye omu busingye. Twongyera kugumizamu nitufuna obutumwa bw'abantu butari bumwe na bumwe obukwatagaine kandi n'okurugwaho kw'Omukama wa Tooro, His Majesty King Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi wa Kana, atuurize enyomwabazyo shaaha 4 ez'ekiro, kandi nk'oku baatugambira. Tugumizamu n'okusaasira ab'Obukama bwa Tooro. Nitwija kuba nitutunga amakuru omu bwijwire, na munonga oku gakwataine n'ebirikugyenda omu maisho, entebeekanisa oku zeemereire omu Bukama bwa Tooro, kandi n'oku araabe naagaruka omu ihanga, kandi n'obu omu maisho aho turaije kureeba owaasigire yaagira ati, "Ogu niwe araabe kandi Omukama bwanyima y'obwebembezi bwe." Reka tubanze tuzeho kakye omu kahuumuro, twija kuba nitugaruka n'ebindi, otakarugaho. Nitukwanjurira omutebeekanisa musya owa puroguraamu Tooki hamwe n'eshaaha nsya ezi eraabe neekorerwaho. Ebitiiso bisya by'omutaano kandi n'ekigaaniiro ky'amaani nka buriijo aha Tayari West Television. Obwe orikutunga eiraka risya. Okutandika n'Okwamwenda, nitwija kugira omushuganisa wa puroguraamu eya Tooki. Puroguraamu Tooki. Tooki nitugimurisya kandi tuhweza omu bintu bingi ebirimu eby'obwegyese, eby'entunguuka, emibeereho y'abantu, eminyeeto, sayansa na karimagyezi, eby'obwebembezi. Nituba twine abahangu baingi abakugukire gye okumurika gye Tooki ekahika aha ki orikwenda. Okutandika n'okwezi kwa 9, shaaha 3 z'ekiro mpaka shaaha 5, puroguraamu yaawe nyamurungi Tooki neija kuba neekuhikibwaho nyowe, omuheereza waawe, Naboth Fisher. Puroguraamu Tooki. Weekend egi aha Tayari West. Obu twabaire Covid, turi omuka, tutaine ekyokukora, tutakukora, tutakutambura. So, tukaba tutakwenda kuba embura mukoro. I know. So, twagira ngu noomanya eki turakore, katandike kwihayihayo obuntu. Of course, music ideas niinye naabaire nzireeta. Yeah, and she knows I love music, and so nkatandika kukora bwa covers. Miming, no, even the covers tukumiminga, tukora okay, actual covers. Of course, because Covid, tukaba twine ekyokukora ky'amaani, tukaba, yeah, turi omuka, nagira nti turugeyo tube nitukora bwa video, tube nitubupostinga, twabukore. Abantu babuenjoyinga. Kandi omanya social media is funny. Wakora, yeah, kamwe kakwata, okakora akandi. Sometimes you just do jokingly, kwonka, yeah, ekintu nikikwatayo. True. Abantu, "Eh, it's nice, it's nice, it's nice, it's nice." Nti twafuna ekyokukora. So, omu kifo ky'okubyama eizooba ryona, tuguma niturecordinga ebintu, katweshongore. Come on! The Dusk Drive. 104.5 Banyakigezi FM. On The Dusk Drive today, Rachel, at what time should your husband get back home? At 7 p.m. If you're not home, where are you? As a responsible man, at 7 p.m., where are you? 7 p.m. We are supposed to be at home. By the time dinner is 7:30. You, where are you at 7? What kind of dinner, though? Program The Dusk Drive. This is 104.5 Banyakigezi FM. We are your number one favorite station. Otafeerwa aha Tayari West. Omuziki aha gundi, omweshongozi aha ndiijo, abakye n'abahango omu ndongo. Ati nyine biiha kandi nyine motoka. Egi ni program Saba Saba. Of course, come close, don't pause, just wine and cause commotion. Abacekeza tubashanga omu ndongo, tudigida nabo. Za stage z'omulembe tuzemereraho. Omuziki noguhurira otookwe. Buli Gwakataano, shaaha 4 z'ekiro, egi ni Ndongo Band. Amakuru g'obusaasi munonga bwanyima y'okurugwaho Omukama Rukirabasaija Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana, orugire omu magara g'ensi omu kiro ekyabuseesa eriizooba. Amakuru agashuuruziibwe Omuhikirwa ow'Obukama aha shaaha nka 4 z'ekiro. Nitugumizamu n'okuhikyaho obutumwa obw'abantu batali bamwe na bamwe, obu turukwegaita hali bagenzi baitu abali omu bicweka ebya Tooro, abanyamakuru baitu okuruga omu mashaza agatali gamwe na gamwe aga Tooro, baija kuba nibeyongera kutwegaitaho, batugambire ebirukugenda omu maisho omu mashaza ga Tooro agatali gamwe na gamu. Baitu turikugumizamu, haroho ebintu bingi ebi Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru owa kana arikuza kuba naijukirwaho, kwonka bimwe omuri ebyo kandi ebirukukirayo, abaire akozire omurimo gw'amaani kureebeka ngu Tooro yaamanywa nk'omwanya ogw'eby'oburambuzi obu arikurabira omu kukozesa eiraka rye nk'Omukama, kureebeka ngu yaabunza engiri y'okugamba ebirungi. Yaakora agamba aha birungi ebiri omu Bukama obwa Tooro, ebitari bimwe na bimwe ebi abaire naagambaho, okukira munonga omu muringo ogw'okureebeka ngu eby'oburambuzi byayeyongyeramu amaani omu kicweka ekyo. Oihireho na n'ebyo, abaire yaatandikireho na n'ehururu ey'okuyonja Obukama obwa Tooro, arikurabira omu hururu ye eya Baragira Kiki ei yaatongoize, kureebeka ngu abantu ba Tooro baaguma nibajanjaba. Omu bwire obu gavumenti yaabaire etakarugireyo na National Cleaning Day, Obukama bwa Tooro kurabira omu Mukama Rukirabasaija Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa Kana, bakaba baateekateekire aha kintu ekyo bwanyima y'okureeba ngu Tooro, ninga shi orurembo orwa Tooro orwa Fort Portal, rwabaire nirumanywa nk'orurembo oruyonjo munonga, rukaba rutandikire kusiisikara ninga shi kuba orurofa, nk'okutongozaho ehururu eya Baragira Kiki, eyabaire egyendereire kureebeka ngu abantu ba Tooro baayonja ekyanga kyabo, na n'ekigyendererwa ky'okureebeka ngu orurembo rwaba oruyonjo, kandi baakyendeza n'aha ndwara ezirikuruga omu burofa. Omu bindi bingi ebi orikubaasa kumwijukiraho, ensonga y'eby'oburambuzi okugyongyeramu amaani, nayo ni nkuru munonga. Hariho aka vidiyo, ninga shi amaraka gye agu naaruga kureeba, arikugamba aha by'oburambuzi ebiri omu kyanga ekya Tooro hamwe na Rwenzori, ebitari bimwe na bimwe. Kirize tubanze tukareebeho kakye, na bwanyima nitwija kugumizamu nitukuhikyaho amakuru agatari gamwe na gamwe agakwatiraine na n'okufa, ninga shi okutuuza okw'Omukama nk'oku Abatooro barikukyeta, nangwa otaireho na n'ebindi ebiraabe nibiija bikwatiraine n'entebeekanisa oku omubiri gwe gurikuza kuruga omu ihanga erya United States of America, nangwa na n'entebeekanisa z'okumushendekyereza oku zirikwija kuba ziri. Amakuru agandi agu turikwija kuba nitukuhitsyaho n'agaraabe nigabarukaho eshaaha yoona yoona ei garaabe nigaiziraho, nitwija kuba nitugakuheeraho aho naaho. Ago nitwija kugaruka nitugakureetera. Mukama wa Tooro arikugamba aha by'oburambuzi ebiri omuri Tooro hamwe na n'ekyanga ekya Rwenzori okutwariza hamwe. Ni bingi ebi turikubaasa kwijuka aha Mukama wa Tooro orugire omu magara g'ensi, Rukirabasaija Oyo Nyimba Kabamba Iguru, orugire omu magara g'ensi aha myaka 34 y'obuto, izooba erya nyomwabazyo, nk'oku amakuru garikugumizamu nigagyenda. Ni bingi munonga ebi turikubaasa kuba nitugambaho, kwonka omuri bingi abaire aine ebintu bingi ebi abaire naakora, okureebeka ngu eby'amagara byaba gye nk'ehururu ey'okureebeka ngu abantu omu kicweka ekyo baarwanisa akakooko ka siriimu tikaayeyongyera kujanjaara, nangwa otaireho na n'ebintu eby'entunguuka ebitari bimwe na bimwe ebi turikwija kuba nitukuhikyaho. Kwonka kugaruraho kakye enyima, kw'okuba nibwo waaruga kutwegaitaho, Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa Kana, akaba Omukama aha myaka 3 y'obukuru omu mwaka ogwa 1995, arigaruka omu bigyere bya ishe owaabaire arugire omu magara g'ensi aha myaka 49 y'obukuru, owaabaire naamanywa nka Patrick Matthew Kaboyo Olimi owa Kashatu. Kandi Omukama Oyo asigaize eiziina rye omu bwire obu arugiire omu magara g'ensi nk'omuntu, nainga shi omukama owaabandize kuza aha ngoma za baishenkuru, ari omwereere bwanyima y'okuza aha ngoma egyo aha myaka 3 yonka ey'obukuru. Yes, omuri ebyo nitugumizamu kandi n'okwongyera kugambira na munonga aha bikwatagaine abo abaarugayo kuba nibashaasha na munonga nangwa na family y'Obukama bwa Tooro otaireho kandi na Uganda yoona okutwariza hamwe. Omu tribute nari shi obutumwa obu twineho, Bobi Wine ogu weena, omwebembezi w'ekibiina ekya National Unity Platform, naarugayo kugira ngu, "We join the people of Tooro Kingdom and all well-wishing Ugandans in praying for His Majesty Royal King Oyo Nyimba Kabamba Iguru," and naayongyera kumushabira, kwonka kandi twazaho owa Doctor Jane Ruth Aceng Ocero, nawe omu butumwa bwe, naashoborora ngu, "It is extremely sad to hear about the demise of His Majesty, the Mukama of Tooro, King Oyo. May his soul rest in eternal peace. I extend my heartfelt condolences to the royal family, the people of Tooro, and all those mourning this untimely and huge loss." Naashaasha bwanyima y'okurugaho kw'Omukama Majesty King, Omukama King Oyo Nyimba Kabamba Iguru, kandi Ruhanga ayongyere kumuhuumuza gye omu busingye. Naasindika obutumwa bw'obusaasi aha family, otaireho n'abantu ba Tooro, kandi na n'abo boona abakwatagaine na Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru na n'ab'eka ye. Honorable Dickson Kateshumbwa nawe kandi yaaheerezayo obutumwa bwe, arikugira ngu, "Deeply saddened by the passing of Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi wa Kana, King of Tooro, at just 34. Enthroned at age 3, he became the world's youngest reigning monarch and spent nearly 31 years championing the youth, education and cultural heritage for the Abatooro." Omu butumwa bwe naashoborora ngu n'amakuru g'obusaasi bwanyima y'okurugwaho kw'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi wa Kana, Omukama w'Obukama bwa Tooro aha myaka 34 yonka y'obukuru, kandi ogu akabaasa kuba naaza aha Bukama aha myaka eshatu, kandi yaaba omwe omu beebembezi abato munonga okubaasa kuba nibeebembera obukama. Kandi yamara emyaka 31, na munonga arikwebembera omu kureebeka ngu eminyeeto yaayetunguura, eby'obwegyese, otaireho eby'obuhangwa, kandi n'okukuuma na munonga ebikwatagaine n'okurinda obuhangwa bw'Abatooro. "My heartfelt condolences to the royal family and the people of Tooro. May the crown's continuity bring comfort in this loss." Arikugira ngu obwa hati nibongyera kushaasha na family, otaireho n'abantu ba Tooro, kandi n'okwongyera kushaasha ahabwa okufeerwa oku, nari shi okurugwaho kw'omuntu ogu, kandi naagira ngu Omukama atuurize, enkuba etutiire. Obwo ni bumwe aha butumwa obwa hati oburiyo nibugyenda omu maisho, na munonga aha mikutu etari emwe n'emwe, obukwatagaine n'okurugwaho kw'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi wa kana, arugireho eizooba erya nyomwabazyo ahari shaaha 4 ez'ekiro. Kandi obwa hati, amakuru nitwija kuba nitugatungira kimwe omu bwijwire agakwatagaine n'oku entebeekanisa eyemeriire omu palace nari shi omu maka ge aga Tooro, otaireho nangwa n'aba family, abantu ba Tooro kutwariza hamwe entebeekanisa oku zemeriire. Kandi n'okubaasa kuba nibareebeka ngu baatusya amakuru oku birikugyenda, na munonga oku baraamugarure omu ihanga, ahabw'okuba amakuru agu tutungire, aba atakutungira bujanjabi omu ihanga rya Uganda, kandi n'okutunga obutumwa, nari shi amakuru agakwatagaine na kyenyini ekimwihire omu magara g'ensi egi, okuruga na munonga abu kikwasireho omuri obukama bwa Tooro. Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi wa kana akaba naazaarwa Omukama Patrick David Matthew Kaboyo Rwamuhokya Olimi wa kashatu, kandi hamwe na Omugo Best Kemigisa, ogu nuwe abaire ali nyina w'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru, kandi ogu akazaho aha kitebe omu mwaka ogwa 1995, bwanyima y'okugira ngu ishe akaruga omu magara g'ensi egi, bwanyima y'okufa nawe kandi yaza omu bigyere by'ishe okubaasa kuba nagumizamu kwebembera obukama obwa Tooro, kandi obwa hati yaruga omu magara g'ensi egi, aha myaka 34 ey'obukuru. Egyo n'amakuru g'obusaasi munonga ag'okurugwaho Omukama wa Tooro, kandi obutumwa bw'okusaasira nibwongera kwija kuruga omu bicweka by'ihanga ebitali bimwe na bimwe, kandi nitwija kwongera kuba nitubikuhikyaho omu dakiika nke kuruga hati. Iwe eki oine kukora n'okuguma hali Tayari West TV, obu turikwongera kukuhikyaho obutumwa bw'okushaasha, nangwa otaireho n'amakuru agarikugyenda omu maisho obwa hati omu Batooro abali omu kicweka ekya Tooro. Nk'oku twaba twagambiire, abanyamakuru baitu bahikire omu kicweka ekyo, kandi nituza kwongera kubakuheereza baheza kutereera. Amakuru g'okufa kw'Omukama nigongera kusaasa ihanga lyona, nk'oku obutumwa burikugamba. Kwonka obundi waaba nooyenda kumanya obukama bwa Tooro, nogarukaho enyima omu mwaka gwa 1830, obu obukama bwa Tooro bwacwibwa aha bukama obwa Bunyoro, bwanyima y'Omukama Olimi ow'okubanza, owakozire eki omujungu arikweta secession, akaruga aha bukama bwa Bunyoro, akatandikaho obukama bwa Tooro, kandi obwa hati obuhikize emyaka 180 buli obukama. Amakuru g'okufa kw'Omukama gasaasize munonga abantu ba Tooro, ku orikuba nooreeba aha mikura etali emwe n'emwe, hariho omushaija, Kamusiime, ou naareeba abyami ahansi, naakuriza enda, obusaasi bumurenzire. Nk'oku orikukimanya, nk'oku omuntu arikuba naagamba, areeba hoona n'omukazi orikugira ati, "Omukama abaire ari Omukama gye." Abaire ari omwebembezi. Nyowe nkatunga omugisha gw'okutaayayaho Fort Portal, twatunga omugisha gw'okuhika aha mukoro gumwe ogu yaabaire ari omugyenyi mukuru, kandi gukaba guri omukoro gw'okureebeka ngu eminyeeto yaabaasa kuba neeyongyera omu bikwatagaine n'eby'okutumbura eby'emikono, kandi n'okurwanisa akakooko ka siriimu, arikuhiga eminyeeto okureebeka ngu baayerinda, baarinda amagara gaabo, kandi n'okureebeka ngu baakozesa amaani okubaasa kuba nibatunguura obukama bwa Tooro, kandi n'okubashaba ngu bagume obutoosha nibeebembeza Mukama omuri byona ebi barikukora, kushanga ngu kare tukatuma ngu Omukama we naaba ari overall, kwonka we n'omuntu abaire naagira ati, "Hariyo Mukama omukuru, kandi ogwe niwe ou nkwebembeza obutoosha. N'obu ndi Omukama, hariyo Mukama Ruhanga ow'ahaiguru, orikuba nanyebembera omu bi nkuba ninkora byona." Kugaruraho kakye omu byafaayo, Kamusiime, nk'oku naanakugambiire, okuruga omu mwaka gwa 1830 okuhika omu mwaka gwa 1865, Omukama Kaboyo Olimi ow'okubanza, owaihire obukama obw'obwa Tooro aha bukama bwa Bunyoro, niwe yaabaire omukama wa Bunyoro ogw'okubanza, kandi ogu yaija yaagaruka omu bigyere omukama owaabaire naamanywa nka Ruhaga, kandi ogu akeebembera obukama bwa Tooro kuruga omu mwaka gwa 1865 okuhikya omu mwaka gwa 1866. Nyaika Kyebambe, Mukama, nawe akeebembera obukama bwa Tooro kuruga omu mwaka ogwa 1866 okuhika omu mwaka ogwa 1871, nangwa otaireho n'okuruga omu mwaka ogwa 1871 kuhikya omu mwaka ogwa 1872. Mukama Rukidi ow'okubanza okuruga omu mwaka gwa 1871, kandi Olimi owa kabiri, we akatandikira aha 1872 mpaka 1875, arikwebembera obukama obwa Tooro, nk'oku tukwija kwongyera kuba nitubikureetera omu makuru agarikugumizamu. Omwebembezi w'eihanga, His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, n'omwe aha bantu abooreire Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru, kandi n'omwe aha bantu abafeereirwe munonga. Of course, bamwe omu bakama abaabaire naayorora harimu Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru, hamwe na n'owa Busoga, bamwe omu bakama abarikureebeka nk'ababaire bakiri eminyeeto, abu omwebembezi w'eihanga abaire naashagika okureebeka ngu baatunguura ebyanga byabo. Yes, omu bintu ebirikuza kwijukirwaho, twareeba n'aba Ntare League nibamusiima, n'omuntu abaire naakunda munonga ebintu bye by'emizaano. Abantu ba Arsenal nibagira ngu, "Twafeerwa n'omuhagizi waitu." Bari omuntu arikukunda ebintu eby'emizaano, kutandikira omu nanka egi, omu kingdom, nari shi omu bukama bwabo. Obaire nooreebaho egi emipiira ya Masaza Cup, n'omuntu abaire naagira ati, "Eminyeeto eine kwejumbiramu kutunguura talenti yaabo, nari shi entaranta zaabo." Akasapotinga omupiira omu ihanga omunda, kutandikira omu bukama, hamwe kutwariza hamwe na n'ensi yoona, eki turikweta internationally. Abaire naayoreka obushagiki kandi naayejumbira omu bintu ebikwatagaine n'okutumbura eminyeeto y'abantu, na munonga omu bukama bwa Tooro, na munonga ekwatagaine n'egyo ey'eby'emizaano. Obukama bwa Tooro, nk'oku naaba naakugambiire, bukabaho bwanyima y'okucweka aha bukama obwa Bunyoro omu mwaka gwa 1830, ninga shi omu kyasha kya 19, kandi owabutandikire n'Omukama Kaboyo Olimi ow'okubanza, Kasunsu Nkwanzi, owaabaire ori omwana mukuru w'Omukama wa Bunyoro, Nyamutukura Kyebambe owa kashatu, kandi bwanyima y'okwecwa ahari ishe, akatandika obukama obwe obwa hati, obukama bwa Tooro. Kandi omu mwaka ogwa 1876, obukama obwa Bunyoro bukagaruka bwayegarurira ekicweka ekya Tooro omu mwaka ogwa 1876. Kwonka omu mwaka ogwa 1891, obukama bwa Bunyoro bukaija bwagarukwamu amaani, bwagarukaho nk'obukama, kandi kuruga obwo kuhikya eizooba erya hati, obukama bwa Bunyoro bwosire buri obukama. Kwonka nka obugabe obundi, ninga shi obukama obundi, nk'obwa Buganda, Bunyoro, Busoga, obukama obwa Tooro nabwo bukaija bwakingwa omu mwaka gwa 1967, bwanyima ya gavumenti ya Milton Obote okwihaho obukama bwona omu mwaka ogu gwa 1900 67, kandi gavumenti eriho obwa hati eya His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, ku yaagariireho obugabe ninga shi obukama bwona, nangwa otaireho n'obwakabaka omu mwaka ogwa 1993, na n'obukama obwa Tooro nabwo bukaija bwagarukaho. Yes, omuri ekyo, naitwe nka Tayari West nitwongyera kushaasha nangwa n'abantu aba Tooro. Kukumanyisaho Martin, nyowe naiwe tubaire nituba turi aha kujaguza na munonga coronation, obwire bwe obu amazire aha kitebe, obwire bw'empango. Omuri Tooro Kingdom ei bakuba nibajaguza buri mwaka, ey'obukama bwa Tooro, kandi naitwe twineyo obutumwa munonga aha bantu aba Tooro Kingdom, na munonga family ya King Oyo Nyimba Kabamba Iguru. King Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi wa kana, omukama wa obukama bwa Tooro. Nka Tayari West naitwe nitushaasha, kandi na family ye, bwanyima y'okurugaho King Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi wa kana, kandi nitwongyera kushaasha nangwa na family, otaireho na n'abantu b'obukama bwa Tooro hamwe n'Abanya-Uganda boona, okutwariza hamwe, kandi ebi yakozire byona biija kuguma nibiijukwa, kandi Mukama amuhuumuze gye omu busingye. Tayari West naitwe nitwongyera kushaasha, nangwa n'okwongyera kusaasira kimwe, ahabw'okugira ngu tutwire obumwe nitutayaaya omuri Fort Portal, oshanga nitukavaringa emirimo, kandi oshanga ngu na n'Omukama King Oyo Nyimba Kabamba Iguru yatwakiira kurungi kubaasa kuguma nituheereza abantu boona, na munonga abantu ab'obukama bwa Tooro. Nibyo ebyo, obukama bwa Tooro bubaire nibwebembera, burikurabira omu mashaza mwenda ag'obukama bwa Tooro, kandi omu bindi ebintu ebi Omukama yataireho, hariho emipiira y'amashaza. Emipiira y'amashaza, Mukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana akagitandikaho na n'ekigyendererwa ky'okwongyera amaani omu by'emizaano omu bukama bwa Tooro, kandi nayo n'emwe aha bintu ebibaire birugireyo, okureebeka ngu byaheereza eminyeeto omuhimbo ogw'okureebeka ngu baabaasa kunywana, nangwa otaireho n'okwega kugonjoora ebirikuba bitagyenzire gye, barikurabira omu buryo burungi, otaireho na n'okureebeka ngu ebiconco eby'eminyeeto nangwa n'eki omuntu yakweta etalanta, nizongyera kwongerwamu amaani. Bukama obwa Tooro kurabira omu mpaka z'amashaza ez'obukama bwa Tooro bwateire. Enyuma ho, ka musiime Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana, turikwirira kuhendera omwaka oguhoire, nkareebaho naarambura amashaza gye, arikwongyera kuraba buri ishaza, arikushwijuma ebintu oku birikutwazibwa, arikureeba buri ishaza oku ririkukora, kureebeka ngu abantu omu bicweka ebyo baabaasa kutunguuka, ekirikworeka ngu ekirooto kye eky'okureebeka ngu obukama bwa Tooro bwatunguukira ahaiguru munonga. Omwaka ogwa 2045 gutakahikire, abaire akitairemu amaani, arikurabira omu counties ninga shi amashaza gye agatari gamwe na gamwe, arikurabira omu bantu ababaire nibamuyambaho kwebembera amashaza. Yes, omuri ekyo ebindi ebintu ebi abaire naateekamu amaani n'ebintu ebikwatagaine n'eby'obwegyese, kandi obwa hati n'okumanyisa ngu abaasize kuba naareebeka ngu na munonga omu bukama bwa Tooro, habamu business center omuri Mucwa ey'okubaasa kuba neeyegyesa abantu ebikwatagaine n'eby'okubaziira, nari shi ebi bakweta vocational skills training, kandi twareeba naija n'okuta omukono aha nyikirizana na Uganda Industrial Research Institute okubaasa kuba nibombekaho Science Technology Laboratory na Industrial Park omuri Tooro, kubaasa kwongyera kushagika na munonga eby'emikono omuri Tooro, otaireho n'okutumbura na munonga ebintu bitari bimwe na bimwe ebirimu eby'obuhingi na n'oburiisa, okwongyera omutindo omu bintu ebi barikukora. Kandi na bwanyima twareeba nibagira ngu buri center omu nine counties ezi twaba nitukugambiraho omuri Tooro, babaase kuba nibafuna demonstration farms, otaireho na skilling centers, nari shi ahu kubaasa kuba nibayegyeseza eminyeeto, ebintu bitari bimwe na bimwe ebirimu okubaziira, welding, eby'okubaija, eby'okuteeka, ebya saluuni, hamwe na n'ebindi. Kandi na n'ekindi n'okugira ngu n'omuntu abaire aine enteekateeka y'okureebeka ngu by 2045, Vision 2045, eby'obwegyesi byabaasa kuba nibitwarwa nk'ekintu kikuru munonga, otiireho n'ebya karimagyezi hamwe na n'eby'obuhingi n'oburiisa, obu barikukozesa enkora eya karimagyezi. Omuri ekyo, n'omuntu abaire naafayo munonga kutumbura eby'obuhingi, na munonga omu bukama obwa Tooro, obwarikureebeka ngu kandi habaho demonstration farms ezi twaba nitukugambira, okwongyera kwegyesa na munonga eminyeeto, otaireho n'abariisa, n'abahingi, enkora ensya ey'okuhinga erimu okubaasa kuba nibabyara omwani, coffee, cocoa, otaireho na poultry farming, nari shi okurunda enkoko. Kandi twija twareeba aho omu maisho, babaasa kuba nibaheereza abantu ensigo zirikwingana 400,000, kandi otaireho ensigo 400,000 ahabw'omwani, kandi ahabwa cocoa 200,000, okubaasa kuba nibahwera abahingi okwongyera kuhinga. Ebyo nibyo bimwe ebintu ebi abaire naateekamu amaani, okureebeka ngu abantu be baabaasa kukora kandi baabaasa kweiha omu bworo. Obukama obwa Tooro, nk'oku naanagambiire, bwine amashaza mwenda, agarimu ishaza erya Ntoroko, erya Kibaale, Bunyangabu, Kitagwenda, Mwenge North, Mwenge South, Kyaka, Fort Portal nk'orurembo, nangwa otaireho na n'ishaza erya Burahya. Obukama obwa Tooro buri omu districts nka Kabarole, Kyenjojo, Kyegegwa, Kamwenge, Ntoroko, hamwe na Bunyangabu, kandi nk'oku twaba twagambiire, banyamakuru baitu bariyo nibairira kuhika omu bicweka ebyo, kandi nitwija kuba nitukuhikyaho ebirikugyenda omu maisho omu bukama bwa Tooro, omu mashaza aga mwenda, nangwa otaireho na n'ebirikuruga omu rurembo orwa Kampala, bikwatiraine na n'entebeekanisa, nangwa otaireho na n'okumanya yaaba ekiitsire omukama nikiiha. Eshaaha yoona omuhikirwa w'obukama Calvin Armstrong Rwomiire Akiiki naija kuba naagambaho naitwe, kandi nitwija kwongyera kubikuhikyaho nk'oku biraabe nibiija aha TV yaawe eya Tayari West TV. Eshaaha egi, ikiriza tubanze tuhuumuremu kakye, tuzeho kakye omu burango bwa bakama baitu. Nitwija kucamuka na bingi ebi tukwiniire, otarugaho. It's happy time. Bathing time. Bulira bulungi. I feel so nice. Sing cha, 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 cha. Again, cha, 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 cha. Ono ye Kyogero waffe, kafulu mu kujjanjaba endwadde ez'ensusu zonna mu bato n'abakulu, gamba ng'embalabe, obuwere, ebiguuna. Kyogero Herbal Soap ne Kyogero Herbal Jelly biri mu size ez'enjawulo, ennene n'entono. Bisangibwa mu maduuka gonna mu ggwanga. Kyogero ly'essuubi ly'ensusu zaffe. Twakwakiira ahari King Ceasor University, itendekero ry'orurengo rw'ahaiguru kandi obwa hati eryaine charter okutendeka abeegi boona aha rurengo rwa Africa. Ekureetera emishomo nyamwingi eri aha rurengo rwa degree, aharimu nka Medicine and Surgery, Law, Business Administration, Applied Economics, Computer Forensics, Petroleum Geoscience, n'endiijo mingi. Twine n'endiijo mishomo eya Diploma in Clinical Medicine, Community Health, Global Business, n'ezindi koosi nyamwingi. Ahari King Caesar University, hati noobaasa kukoresa intakes ibiri zonka, ey'Okwakana n'ey'Okwamunaana, nyensya yaawe ehinduke, na munonga waamara kusharaho. Tushange ahari puloti 32, King Caesar Road, Ggaba, Kampala, ninga otere esimu ya 0200 911 450, ninga otuhikirire aha kibanja kyaitu ekya website, www.kcu.ac.ug. King Caesar University, igniting the future. Imuka kare, tandika eizooba ryawe na program Gogonoka. Alright, 105 Banyakigezi FM, twongera okwakiira kandi n'okutangirira omu program egi eya Gogonoka. Alright, abarikweteguura kuza kukora emirimo etari emwe n'emwe, abahingi, oriyo noyeteguura kuza omu musiri gwawe, oriyo owa boda, oriyo noyeteguura kuza kuvuga, okubaasa kuba nohitsya obuheereza aha bantu, omurimo gwona ogu orikukora, ninkwendeza ebirungi byonka, ninkugira ngu ogogonoke, oyenanuure, oruge omu kitanda, obaase kuba nooza kukora. Of course nibagira ngu owaafa nagyenda, amaguru tigamugaya, nahabwekyo gyezaho orebe kubaasa kuba noogira eki wayekorera omuri akasheeshe. Noomanya baingi nagyenda aremwa kugira eki yakora, aha muheru gwa byona orayagira ati, "Entaasya ekabura," ati, "Akasente kakabura." Otandika kwetomboita, kandi okimanye ngu okwetomboita tikurimu magoba. Ekyango munonga, generation yaitu ei turimu, ey'orunyetanyeto n'ebindi byona, nibajooga emirimo. Yeah, actually. N'obu rwakuba rukumi, nyaboneka barukuhe raise, because waguma omu coaster, nabwo torarukure. Gyebare, iwe owaimukire kandi naiwe otakaimukire, nitukugira ngu oruge omu kitanda, oze aha murimo gwawe, oze kuchapa kazi na bidii. Imuka kare, tandika eizooba ryawe na program Gogonoka. 105, rukundo egumeho. Otafeerwa aha Tayari West. Hakikigwa! Eyo ye Lil Pazo Festival! Yasuze mu magulu, ng'omukiwatu gw'ekinyumirwa omukiri. Abanyabuzaale n'abanyamukago, muko wammwe wuuno anguse, n'omwana w'omuka, natinamu. Kimanja, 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 ekitalya mmere kibeera kimanja. Mu University Inn e Mbarara, nga 5 September 2026. Okuyingira kugenda kuba 10,000, VIP 20,000, Gold 50,000, ate Platinum ya 1,000,000. Eminyeto gy'Abanyankole gyona gyona, abayimbi b'omuka, ayi bambe, ayi bambe. Mujaba w'ekitiri bita, Lil Pazo Lunabe okuba w'eshongororo. Kati ngambe teri kulanga kulala. University Inn e Mbarara, nga 5 September 2026. Ye Lil Pazo Festival. Otafeerwa aha Tayari West. Mashweko, reka nkushomere ebaruha ya Paulo ei yaahandiikiire Abarooma. Tutyo nituronda omuntu orikutambuza omu kyaro orugamba abuzire. Paulo yahandiika ebaruha ei yagihandiikire Abarooma. Iwe waija waza kuginshomera? Eki nikihandiikirwe manya Mashweko. Nyowe ndi Omurooma. Teka, teka. Baitu mushaija we, nk'oku tutwaize mpora mpora. Kyawe. Nandiyo neza kuruga aha saruuni aho. Muriyo nimuza kunsiga? Ai bambe, ai bambe, ai bambe. Nakutwara ekicweka eki nanakisa. Hati shi abaana aba, ndeme kutaaha obugyenyi muni? Niwantandikira eshaaha zaawe ishatu. Oriyo nootega amairo y'eitaka. Ori aha nootega, horiyo mbwenu. Kale mpa sente zangye. Manya esente empiiha tindikukuhereza. Nangwa ningiguza akasente. Mukyara, toora turi. Obwo embeba naamazire kubutamu twaruheereza embeba. Haza otaburemu n'otwizi ahakuba waatamu otwizi tukye bukafungukamu. Naitwe mureke kutujooga. Weza shi murekye kutwetera abaana. Kutujooga, naitwe turi abantu. Naanye ninguza ebyangye, rimwe ninguza ebyangye kufuna ki? Kufuna sente. Stand up. Stand up. Omwana wangye akanakikyera kwonka kosha. Abaana bangye nibaza kurya ki maama? Tabura kale. Yes, kurugayo omu kahuumuro, kandi mutaahi waitu, webare kuba okitwegaisireho eizooba eri, ery'Orwakataano, kandi obwe nitumanya ngu n'obwire obu turi omu busaasi bw'amaani, kandi okugira ngu obwahati obukama bwa Tooro kandi bujurweho omukama w'obukama obu, Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi wa kana, aha myaka 34 y'obukuru, n'amakuru g'obusaasi kurugiirira aha makuru agu tutungire nyomwabazyo ahari shaaha 4 ez'ekiro kugira ngu arugire omu magara g'ensi egi, bwanyima y'oburwaire obu baraije kuba nibatugambira, na munonga bukikwatsireho omu bukama obwa Tooro, kandi obwa hati twatungire na munonga abantu, okusaasirwa kw'abantu batari bamwe na bamwe, kandi bwanyima ya bukama bwa Tooro okurugwaho omukama abe nayebembera obukama obu n'obwebembezi bwe n'ebi akoreire na munonga abantu b'obukama bwa Tooro. Obwa hati kandi watwegaitaho eshaaha egi, waaba atakabureebireho, obwa hati tubaasa kukugambira aha bantu abamwe abaataireyo obutumwa bw'okusaasira na munonga bwanyima y'okurugwaho Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru. Omuri abo twineho kandi omukama wa Kyabazinga, naagira ngu abantu ba Busoga kandi nangwa n'abantu boona okutwariza hamwe, bongyera kushaasha nangwa n'obukama bwa Tooro kandi n'okubasaasira bwanyima y'okurugwaho Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi wa kana, arikugira ngu ogu abaire ari omwebembezi obaire naareebera hare ahabw'obukama obu, kandi n'omwebembezi omwe abaire naareebeka ngu yaarinda eby'obuhangwa, otaireho n'okubaasa kuba naashagika na munonga eminyeeto emito eriho obwa hati okubaasa kuba kandi nibagumizamu kurinda kandi n'okutunguura ebikwatagaine n'obukama bwa Tooro omu Uganda hamwe n'ensi yoona. Omu bwire nk'obu, nayongyera kushaasha n'okusaasira family kandi n'okubashabira omu bwire obu obugumire, kugira ngu babaasize kuba nibarugwaho omwebembezi w'amaani munonga, kandi naagira ngu eiraka rye niriija kuba niriijukwa, otaireho nangwa n'ebyo byona ebi akozire ahabw'obukama obwa Tooro, arikugira ngu Mukama amuhuumuze gye omu busingye. Na ondiijo owaataireyo obutumwa n'owa obukama obwa Bunyoro, Andrew Byakutaaga, naagira ngu obwa hati nibongyera kushaasha kandi n'okubaasa kuba nibagumizamu n'okureebeka ngu baasaasira family na munonga ey'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi wa kana, ahabw'okurugwaho King nari shi Omukama, kandi n'abantu ba Tooro, otaireho n'eihanga ryona okutwariza hamwe, Mukama Ruhanga amuhuumuze gye omu busingye. Ekibiina ekya Alliance for National Transformation nakyo obwire obwa hati nibagumizamu okushaasha na munonga kusaasira ab'Obukama bwa Tooro, barikugira ngu obwa hati Uganda otaireho n'ensi yoona okutwariza hamwe, turi omu bwire bw'omwirima kandi nibeyongyerayo n'okukwatanisa na family, otaireho n'Obukama bwa Tooro, ahabw'okurugwaho Omukama His Majesty King Oyo Nyimba Kabamba Iguru, Mukama amuhuumuze gye omu busingye. Ab'ekibiina ekya National Unity Platform nabo nibarugayo kandi okusaasira family hamwe n'abantu ba Tooro okutwariza hamwe, barikugira ngu NUP nibabasaasira kandi nibashaasha bwanyima y'okurugwaho okw'Omukama wa Tooro. Omu bwire nk'obu nibongyera kusaasira family, kandi n'okushaba Mukama Ruhanga ku abaasa kuba naamuhuumuza omu busingye. Abo n'ab'ekibiina ekya National Unity Platform, kandi nabo nibaheerezayo obutumwa bwabo. Kandi turikugumizamu, nitwija kuba nitukuhitsyaho okusaasira kutari kumwe na kumwe kuruga omu bantu batari bamwe na bamwe omu ihanga ryaitu rya Uganda, hamwe n'aheeru, kuba n'omuntu abaire naaheereza Obukama bwa Tooro, akagumizamu n'ebendera, akagitwara kimwe aheeru y'eihanga. Ogwe kandi ni Balaam Barugahara Ateenyi, nawe arikuheerezayo obutumwa, kandi obutumwa bw'okusaasira bwanyima y'okurugwaho kw'Omukama wa Tooro, His Majesty King Oyo Nyimba Kabamba Iguru, arikusaasira family kandi n'abantu boona. Na munonga okutwariza hamwe Abatooro. Ogwe kandi nawe obutumwa n'obwa Deputy Speaker w'eishengyero ry'eihanga, Right Honourable Thomas Tayebwa, naagira ngu, kandi, "Rest in peace, Your Majesty King Oyo Nyimba Kabamba Iguru." Obu n'obwire bw'obusaasi munonga, kandi nayongera kushaasha na munonga na Queen Mother, otaireho na Guardian, His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, kandi otaireho na Abatooro hamwe n'eihanga ryona okutwariza hamwe. Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi wa kana, kandi arugire omu magara g'ensi egi aha myaka 34. Ogu n'omwe aha babaire bari abebembezi abato, na munonga omu ihanga ryaitu rya Uganda. Gavumenti ya Uganda nayo kutwariza hamwe neyongyera kushaasha kandi n'okusaasira na munonga Obukama bwa Tooro. Barikugira ngu gavumenti obwahati neeshaasha n'obusaasi bwingi, bwanyima y'okufa kwa His Majesty King Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi wa kana, Omukama wa Tooro, kandi nibongyera kushaasha na family, otaireho n'abantu ba Tooro okutwariza hamwe. Owaakuba yatwegaitaho ezi shaaha, n'okukumanyisa ngu Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi wa kana akashutama aha kitebe omu mwaka ogwa 1995, aha myaka 3, kandi bwanyima y'ishe kuruga omu magara g'ensi egi. Nitwija kuba nituhuumuramu kakye, kandi nitwija kugaruka na bingi, ahabw'okuba abanyamakuru baitu kuruga Fort Portal hamwe n'emyanya endiijo, nibaija kuba nibatuhitsyaho na munonga ebirikugyenda omu maisho. Otakarugaho. Nitwanjurira omutebeekanisa musya owa puroguraamu Tooki hamwe n'eshaaha nsya ezi eraabe neekorerwaho. Ebitiiso bisya by'omutaano kandi n'ekigaaniiro ky'amaani nka buriijo aha Tayari West Television. Obwe orikutunga iraka risya. Okutandika n'Okwamwenda, nitwija kugira omushugaanisa wa puroguraamu eya Tooki. Puroguraamu Tooki. Tooki nitugimurisya kandi tuhweza omu bintu bingi, ebirimu eby'obwegyese, eby'entunguuka, embeereho y'abantu, eminyeeto, sayansa na karimagyezi, eby'obwebembezi. Nituba twine abahangu baingi abakugukire gye, okumurika gye tooki ekahika aha ky'orikwenda. Okutandika n'okwezi kwa mwenda, shaaha 3 z'ekiro mpaka shaaha 5, puroguraamu yaawe nyamurungi Tooki neija kuba neekuhikibwaho nyowe, omuheereza waawe, Naboth Fisher. Puroguraamu Tooki. Weekend egi aha Tayari West. Obu twabaire Covid, turi omuka, tutaine eky'okukora, tutakukora, tutakutambura. So, tukaba tutakwenda kuba embura mukoro. I know. So, twagira ngu, "Noomanya eki turaakore? Ka tutandike kwihayihayo obuntu." Of course, za music ideas niinye naabaire nzireeta. Yeah, and she knows I love music, and so nkatandika kukora bwa miming, yeah. No, even the covers, tukumiminga, tukora actual covers. Of course, because covid, tukaba tutaine ekyokukora ky'amaani, tukaba tuli omuka, nagira nti, "Tugende tukore bwa video." Tube nitubupostinga, twabukora. Abantu babu enjoyinga. Kandi mwa social media is funny. Wakora kamwe kakwata, okakora akandi. Sometimes you just do jokingly, konka ekintu nikikwatayo. True. Abantu, "Eh, it's nice, it's nice, it's nice, it's nice." Eh, nti twafuna ekyokukora. So, omu kifo ky'okubyama izooba lyona, tuguma niturecordinga ebintu, katweshongore. Come on! The Dusk Drive. Oli aha Tayari West, iraka lyaitu, oliire kurungi omurundi ogundi, ninkuramusya kandi nanye ninkwenyegaita hali bataahi banje, Olivia Kamusiime hamwe na Martin Nebye, abaana bakusya entebe ekanisa ya Tusheshure, kandi tukyagenda omu maisho nayo akasheeshe k'erizooba n'akasheeshe k'obusaasi ahabwa abantu baitu ab'obukama obwa Tooro hamwe na Uganda yoona okutwarra hamwe. Nitukuhitsyaho ebikwatiraine n'okufa kw'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Kandi eshaaha egi nitwija kuba nitukutwara omuri Bunyangabu, omunyamakuru waitu Mate Isaac aliyo aine ebi atwiniire. Nyowe ndi Pleasure Ajuna Akwine. Leka tukworekye ebirukugyenda omu maisho omu ishaza, gamwe ahari ago agarukukora obukama bwa Tooro, erya Bunyangabu. Aine ebi atwiniire. Tugyende omu maisho n'okuba nitumwegaita. Eshaaha yoona nitumuleeta aha screen yaawe, naija kuba naatuhitsyaho ebi atwiniire omu kasheeshe aka turukugyenda omu maisho na okworeka ebirukufa aha kufa kw'Omukama wa Tooro Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana, akasheeshe k'erizooba. Leka twegaite ahari Mate Isaac. Eshaaha yoona tukuleetera Mate Isaac aha screen, kwonka nitugonza kukumanyisa ngu kali kasumi ak'obusaalizi hamu n'okusaalirwa kwingi omu bicweka ebya Fort Portal hamu na Uganda yoona okutwarra hamu, hanyuma y'okutunga amakuru g'okutuuza kw'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Mate Isaac nuwe ogwe ali ha screen yaawe, leka tubaase kuba nitumwegaitaho, atumanyise ebi atwiniire aha nshonga egi ali okwe Bunyangabu. Tayari West TV, twakutangiira, amabara ninye Mate Isaac, omunyamakuru waawe habwa TV yaawe enu eya Tayari West TV. Hwengambira hanu ndi Bunyangabu, ndi mu kiikaro ekya Kibiito. Nitukimanyiira kurungi muno nti haroho amakuru agatali marungi agagenzere nigatuhikaho nti Oyo Nyimba Kabamba Iguru, Omukama owa Tooro abaire yaturuga ha maiso. So, tuli hanu, nitwenda kubazaaho n'abantu abatali bamu na bamu bagende mu maiso n'okutusoborra nukwo bakwehurra kandi mbanihira kiki ekiina kukorwa hanyuma ya Omukama Oyo Nyimba kuba engabo nagiha mu ngaro. Ndi hanu n'omutaka, leka atusoborre amabara ge, then atugambire iwe nanihira kiki ekiina kukorwa hanyuma ya Omukama Oyo Nyimba kuba aturugire ha maiso? Amabara gaawe? Amabara gange mbanyeta Murungi Isaac Junior, kandi ndi mwikazi wa Bunyangabu, hanu omu Kibiito Town Council. Gabaire makuru mabi muno, Omukama waitu owa Tooro atuulize, kandi ambere tukubaliza saaha zinu mu Bukama bwaitu obwa Tooro, engoma ejumikirwe. Gabaire makuru mabi, baitu kandi ebi byona mbere biizire kubaho, nkaitwe abatungwa be, ebibaire nibigenda mu maiso kumanya nti Omukama wa Tooro akasobora kuba naatwarwa mu irwarro, tube tutakubimanya, baitu tutungire amakuru amazire kutuuza. Kandi ezi zibaire ntegeka za Mukama. Nkaitwe Tooro saaha zinu tuli mu kiinamiire eky'amaani muno, kandi Omukama waitu tubaire nitumugonza. Kandi ekizibu obu kikubaho, titwine eki tusobora kukora. Iwe nk'omuntu noyehurra ota? Ninyehurra tinsemeriirwe, tindi mu mbeera nungi, habw'okugamba nti omukama wange mbaire nimpondera emirwa ya Tooro, kandi mbaire nimugonza, n'omukama waitu abaire naatugonza nk'abatungwa be hanu Tooro. Obu nturolera nukwo baramuziika na buli kimu kyona. So, iwe noonihira obukama bwina kugenda buta mu maiso? Obukama nibwija kugumizaamu nibugenda mu maiso, habw'ensonga nti omukama tubaire twine kweraliikirra okw'amaani, oku tubaire turugire enyuma, nitumanya tuti omukama abaire atakatuletiire nyinaitwe. Baitu kandi amakuru aga tusoboire kuba nitutunga amarungi, nigoleka nti omukama asigire omwana. Kandi obukama bwa Tooro nibwija kugumizaamu. Habwokuba emirwa ya Tooro eyekwija kuba neekorwa omu bukama, neeyoleka nti baine kubanza bakaikaliza omukama ondi ha ngoma, nukwo onu omukama bakasobora kuba nibamwahura omu bitiinisa bye. Nikyoleka nti itwe Tooro, wadde omukama waitu asoboire kuba naatuuza, twine okuguma okw'amaani, nitwoleka nti nitwija kugumizaamu n'obukama bwaitu obwa Tooro, habwokuba nti omukama aizire kutuuza, asigire omwana. Amazire kutuuza, nitukimanyirra haroho emirimo etali emu n'emu agenzere omu maiso n'okukorra obukama bunu. Iwe nk'omuntu, kiki ky'oramwijukaho? Itwe nk'abantu ba Bunyangabu na Tooro yoona, Omukama atukoliire ebintu bingi. Eky'okubanza, itwe hanu omu district yaitu eya Bunyangabu, abantu bakasobora kuba nibatunga amataka g'obukama. Bagaine, na saaha zinu abantu abamu bagalumu. Kandi n'obukama bwa Tooro bukasobora kuba nibwikiranganiza na gavumenti enu eyi turoho ya NRM, nti amataka agamu gavumenti, obukama bukaikiranganiza, obukama bwatunda bwaguza gavumenti. Kandi gavumenti yasobora kuba neehereza abantu amataka ago aga busa. Tibakyasasura misoro yoona, kandi obukama bwa Tooro eki kikasobora kuba nikiikalizibwa, bakaikara bakihanuura aho nti obukama bwa Tooro buguze gavumenti, abantu batunga amataka agali free. So, obukama bwa Tooro eki ninsobora kuba ninkibusiimira, wadde Omukama waitu asoboire kuba naatuuza, baitu eki akasobora kuba naakikora. Then ekintu ekindi, Omukama onu akasobora kuba naapromotinga sports hanu mu bukama bwaitu obwa Tooro. Nyowe kwihira nzaarwa, saaha zinu ambere nkubaliza emipiira y'amasaza ebaire neegenda mu maiso. Na kiro ekya hati, tubaire twine omupiira gw'amasaza guli mu semi final hagati ya Fort City na Burasha. Nti obukama bwa Tooro butairemu amaani maingi muno mu sports, bwasobora kuba nibupromotinga abaana abatali bamu na bamu. Hati ambere nkugambira, sports hanu Tooro zibaire ziri ha level endi. Kandi amaani ganu gakasobora kuba nigatiibwayo Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Obu nitumalirra ekigambo kyawe ha kwinamirra, tuliyo nitwinamirra hanu mu bukama obwa Tooro. Iwe message yawe eri eta? Ningamba abantu ba Tooro na Uganda yoona, bagume, habwokuba titwine eki turasobora kuba nitukora, habw'Omukama waitu kutuuza. Oihireho twekwase Ruhanga, tulindirize obukama bwaitu, tubusabire bugende mu maiso, kandi Mukama atuyambe. Amakuru amarungi aga tutungire tuti, Omukama aizire kutuuza, asigire omwana, aba aloho, tusobole kuba nitumwikaliza ha ngoma, engoma yaitu etaija kusigara ejumikire, basobole kuba nibagijuumura. Kandi ninyongera kuba ningumya n'abahagizi ba tiimu Arsenal. Nondora ndi hanu njwaire omujoozi gwa tiimu Arsenal, Omukama abaire naahagira tiimu ya Arsenal kuli aheeru. So, ningamba bagume, titwine eky'okukora, ezi zibaire entegeka z'Omukama, zibaire ezo entegeka za Ruhanga, titwine eki tusobora kuba nitukikora. Hangiriza entale ya Tooro, hangiriza omwebingwa, Mukama amutwale kurungi. Kale, webale muno. Onu abaire mwikazi wa hanu Kibiito. Tuli hanu nitugenda kubaza n'abataka abatali bamu na bamu, bagende mu maiso n'okutusoborra, bagende mu maiso n'okubazaaho naitwe, ha mbeera bakuhurramu, na kiki kibakutekereza kuba nikikorwa. Amabara. Amabara banyesere Mugume William Abyongere, ndi mwana nzaarwa ya hanu Bunyangabu, kandi ndi mwikazi w'isaza linu erya Bunyangabu mu bukama bwa Tooro. So, hanyuma y'okutuuza kw'Omukama Oyo Nyimba, iwe amakuru gakusangire mu mbeera ekwisana eta? Otyo muno, amakuru ago nyowe ngafunirege kiro kya ijo rwebagyo, zibairege saaha nka 12, habaireho munywani wange ali Kampala. Nuwe asoboirege kuba nanteera esimu nankaguza ngu, "Wama, Omukama waitu atuulize?" Nagamba, "Kweri?" Nti, "Mbe ntakakihuliire." Nti, "Oiroho, iwe okiihire nkaha?" Yangamba abiroze ha TikTok, namugamba, "TikTok gasobora kuba gatali mazima. Oiroho, leka twongere naitwe tugezeho kuseruliza, kukaguza." Nagezaho nagenda ha simu, nasakinga ha Google. Obu nsakingire, Google yangamba, "Omukama waitu akyali mwomeezi, baitu ali mu mbeera ezitali nungi." Nahurra kutiina kurora ekigambo eki kyagenda ha mikutu. Kyamanyisa embeera ez'alimu tiziri ziki? Tiziri nungi. So, twagumizaamu nukwo tuti, nukwo tuti, emikutu nerabyaho, TV nizoleka, Omukama akyaloho. Kale kabairege katyabago k'amaani muno omu ihanga, Kampala, hoona ensi yoona ebairege neegezaaho kuseruliza. Kyanyoleka, kyandeetera kutiina, kwoleka ngu Omukama yandiba akozere ki, atuulize, baitu tibakakozere ki, tibakatugambiire mu mazima. Hanyuma y'ebi byona, iwe kiki ky'osobora kuba noijuka mu mirimo ye na kukorra Obukama? Nyowe Omukama ogu eky'okubanza eki nkubanza kumwijukaho, kandi eki nkwesiimisa, Omukama abaire ali w'emyaka yange, abaire aine emyaka 34, nanye niyo emyaka nyine. Eki ninkyesiimira kusanga ninyingana n'Omukama, yadde yambanza kutuuza, kiba eky'obusaasi muno. Baitu eki nkumwijukaho nk'Omukama waitu, nkaba ninkyamazire kusoma, mu myaka y'enyuma hakabaho national ez'okwiruka ezabaire Buhinga, bamuleeta, nugwo gwabaire murundi gwange gw'okubanza kumurora, namurora, nahurra kusemererwa okw'amaani muno. Ekintu ekindi ekyakabaire kinkuhurra nimwesiimisaho, akagenda yaleeta, yatandikaho amasaza, emipiira y'amasaza mu Bukama bwa Tooro. Kandi isaza lyaitu erya Bunyangabu likasobora kukompitinga mu masaza omu, twahika ha final, nayongera namwerorra, omukoro gukaba murungi muno ha kizaaniro Buhinga, tukasemererwa, yasemeza abatungwa be, kandi naitwe twarora twayongera kwegondeza mu Bukama bwaitu obwa Tooro. So, message yawe obu ntwinamiire hanu mu Bukama bwaitu obwa Tooro, message yawe ha bantu boona abakurora ha Tayari West TV? Message yange eri eti, neegamba eti, abantu ba Tooro inywena, tuhurre tugumire, baitu tuli mu busaasi obw'amaani muno habw'okwihwaho Omukama waitu. Baitu tufunire amakuru ag'okutugumya ngu Omukama owa kabiri ow'aramugarukira mu bigere aloho, kandi aina kubaho batakakozere ki? Batakamwahwire mu kicweka kye nambere araayahurwe. So, nintwara omugisa gunu kugumya abatungwa be inywena mu masaza gaitu mwenda agali mu Bukama bwa Tooro, tusobole kuguma, tuhurre tugumire, Ruhanga ali naitwe kandi atwaire ki? Nuwe atwaire Omukama waitu. Ekindi eky'okumalirra nikyo kya, ninsaasa n'abahagizi baitu aba Arsenal. Nanye ndi omu ha bahagizi ba Arsenal. Omukama ogu obu twagenzere kusamba final zaitu z'okubanza, akaija ajwaire omujoozi gwaitu, twali tutakumanya ngu nawe muhagizi wa Arsenal, twahurra kwegonza muno muno. So, kakuba noogamba tubaire twine obusobozi, twagambire na Mikel Arteta, manager waitu, ha mupiira gwaitu ogu turaija kusamba match ya kabiri, habeho kugaragara, habwokuba twihirweho omuntu w'amaani muno kandi omusagiki ow'amaani muno ha tiimu yaitu nka Arsenal. Okay. So, nimalirra. Amabara gange banyesere Mugume William, omwikazi wa Nkimbiri, ndamukya abantu inywena abakundora ha TV, abazaire bange aba Kitagwenda, Kibiito, Nkimbiri, Rwana, Abaranzi, ow'araaba ali Muranzi weena nkuramukize nambere oli. Kale. Webale muno. Waitu owakuturora ha Tayari West TV, tukyaliyo tugenda mu maiso n'okubazaaho n'abataka aba hanu Kibiito, hanyuma y'okukimanyira nti Omukama Oyo Nyimba Rukirabasaija engabo agihire mu mukono. So, tuli hanu, tuliyo nitubazaaho n'abataka abatali bamu na bamu, bagende mu maiso n'okutusoborra. Hibo embeera mbagirora bata? Kandi amakuru ganu ag'okufa kwa Oyo Nyimba gabahikireho mu mbeera ekusana eta? Banza n'amabara gaawe. Amabara gange ni Iraka. Niyo banyesere Musaayi Robert, ndi nzaarwa ya Bunyangabu hanu, Rwengwara Kyatwa. Nyowe nfunirege amakuru, ijo ziikaire nka saaha nka 8, 9 aho, ngu Omukama wa Tooro atwihirweho. Nfunirege kusaasa kw'amaani, habw'ensonga ndi mwana muto, Omukama afiire akyali mu myaka ya hansi, myaka saizi yaitu. Nkafunaho omugisa kumuroraho. Akaba aliyo emipiira Buhinga playground, twagyayo nuho twamusangire. Yamara yayongera yaija kunu Kabonero, eruguru oku, obu yahikireho namurora. Nagamba, kandi omusaija ka nibagamba tuli myaka emu, ka nansinga mu kyemerro n'ebindi. Okay. Namurora, nagamba, hati ijo obu nkihuliirege ngu Omukama waitu aihirweho, mpuliirege kusaasa kw'amaani muno muno. Na sasa nati nyikaire ntaine eky'okukikora. So, mu kuheereza kw'abazaana be hanu mu Bunyangabu na Tooro yoona, iwe biki by'osobora kuba noomwijukaho, oihireho ebi ebitaito ebi wasoborra? Amananu agali, itwe isaza lyaitu lya Bunyangabu, mu by'emipiira ekaire naatusapotinga muno. Na hanu Kibiito, headquarter zaitu bakazombeka itaka ly'Obukama. Okay. Buli kimu kyona, Kibiito Town Council bakagyombeka itaka ly'obukama. Ningira itwe nk'isaza lya Bunyangabo twirweho kikooto muno habw'ensonga twikaire nitukwataniza n'obukama bwaitu bwa Tooro. Kale, message yaawe obu nitwinamiira nk'Abatooro itwena, message yaawe ha bakurora ha Tayari West TV mu bwire bunu obw'okwinamiira? Nyowe nsaasire muno, ndi musaija Musiita n'Abasiita inywena abali mu bukama bwa Tooro. Tukwatanize kwanyamira kwaitu omukama waitu obu araaba aihirweho, tukwatanize kurora twatwara omubiri gwe kurungi. Otyo muno. Osigara oli oku? Nasigara ndi Kugonza Robert, abaingi nibamanya nka Musaayi Robert. Ndi muvugi wa boda boda, Kibiito boda boda. Kale, webale muno. Waitu owakuturora ha Tayari West TV, tukyali nitugenda mu maiso n'okubazaaho n'abataka aba Bunyangabo abatali bamu na bamu, kugenda mu maiso n'okutusoborra embeera baliyo nibarabamu obwire bunu, nitugenda mu maiso n'okukimanyira nti omukama waitu engabo agiihire mu ngaro ze. So, nitugenda mu maiso n'okuba nitubazaaho n'abataka abatali bamu na bamu aba Bunyangabu, bagende mu maiso n'okutugambira embeera bakurabamu. Baitu waitu owakuturora Tayari West TV, nitukimanyira nti Omukama Oyo Nyimba akazaarwa ebiro 16 omwezi ogwa kana, omwaka gwa 92. So, afeeriire ha myaka 34, nukwo biriyo nibigambwa, baitu nitwija kugenda mu maiso n'okuba nitubasoborra bike ebiriyo nibigenda nibifa hanu ha Bunyangabu n'omu Tooro kutwaliza hamu. So, abataka bakyainamu kutiina kubazaaho naitwe, baitu kandi itwe nk'abaheereza baawe nitwija kugenda mu maiso n'okuba nitukuhikyaho amakuru nukwo galiyo nigaija. Baitu nukwo nyina kwijukya mutaahi wange owaliyo naturora Tayari West TV nti omukama onu nikigambwa nti aisirwe oburwaire bwa kansa, baitu nitwija kugenda mu maiso n'okuba nituhurra abaikazi n'abebembezi abatali bamu na bamu nibaija kugenda mu maiso n'okutugambira eky'okumalirrayo. Then n'entegeka ey'okurora nti nitwahura omubiri gwe nayo neija kuba neturuka. Tukimanyiire nti omubiri gwe guraija di mu Uganda, habwokuba nitukimanyira nti afeeriire mu ihanga erya USA, America. Baitu nitwija kuba nitumanyira kandi nitwija kuba nitukuhikyaho bingi muno ha nsonga egi nukwo omubiri gwe guraletebwa mu Uganda, kandi nukwo gurayahurwa mu bicweka binu ebya Tooro. So, nitwija kugenda mu maiso n'okubazaaho n'abataka abatali bamu na bamu, baitu kandi ninyenda nkusigize hanu, mbe ningenda mu tauni endi, ninja kugenda mu bicweka ebya Rubona, naho ndole embeera ey'abantu eyemereire eta, hanyuma y'okutunga amakuru ganu ag'okufa kwa Omukama Oyo Nyimba. Amabara ninye Mate Isaac, ndi munyamakuru wawe hanu Bunyangabu, kandi binu byona twabikorra hanu Kibiito. Webale muno. Kokwe, Tayari West iraka lyaitu, arukurora kasumi kanu nitukuhikyaho ebikwatagaine n'okufa kw'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Ogu yaba ali Mate Isaac, ali mu bicweka ebya Bunyangabu, omuli Kibiito Town Council. Abantu b'ekicweka eki kyona, abanyakuli mu bicweka ebya Bubwika, Mujunju, abantu banyakuli Kasaali, Mugoma, abantu abanyakuli Rwimi, abantu abanyakuli Kasunganyanja, ebicweka ebi byona nihali, nagenda mu maiso n'okutunga ebitekerezo by'abantu ebi n'okusaalirwa kwabo habw'okutuuza kw'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Nitweyongerayo kuba nitukuhikyaho ebindi ebikwatagaine n'okufa kw'omukama onu, kandi akasumi kanu nitugenda okuba nitukuhikyaho ebyafaayo by'obukama bwa Bunyoro obwa Tooro, obwarugire mu bukama obwa Bunyoro omu myaka eya za 1930, n'abakama 13 abanyakwebembiire obukama bwa Tooro, nambere onu arunyakutuulize Oyo Nyimba aikaire ali mukama wa 13. Tugenda kwoleka ow'okubanza, owa kabiri, owa kasatu, owa kana, nk'oku baizire okurabira mu kimu omu myaka eya 1800 kwija mu myaka eya rukumi orwenda n'ekyenda, okuhikya hati ha mwaka gunu ogwa 2026, omukama arunyakwikaire aloho. Obu nitukwoleka nk'oku biikaire nibitwazibwa. Leka tukwoleke ebi, nukwo twije tugende mu maiso tweyongereyo n'okukwoleka ebindi. Rukirabasaija Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi wa kana, orikumanywa nka King Oyo, akazaarwa aha biro 16 eby'okwezi kwa kana omu mwaka ogwa 1992, kandi niwe mukama wa Tooro erikushangwa omu Uganda. Ogu ni mutabani w'Omukama Patrick David Matthew Kaboyo Rwamuhokya Olimi wa kashatu, ahamwe na Omugo Best Kemigisa. Omwaka gwa 1995, Oyo akaza aha ntebe, yaaba omwebembezi wa 13 ow'Obukama bwa Tooro, obwabaire bwine emyaka 180, kandi eki kikareetera King Oyo okuba omwebembezi muto omu nsi yoona aha myaka 3. Okufa kwa ishe, King Kaboyo, omwaka gwa 1995, kikamanyisa ngu Oyo aine kuza aha bwebembezi n'obu yaabaire akiri muto. Aha shaaha 8 ez'ekiro, aha biro 12 by'okwezi kwa mwenda, omwaka ogwa 1995, esande emwe bwanyima y'okuziikwa kwa ishe, emigyenzo ekakorwa ey'okugira ngu babaase kureeba ngu yaaza aha bwebembezi. Rukidi wa kana akaba omwebembezi muto omu byafaayo eby'obukama obw'ensikirano aha myaka 3 ey'obukuru. Emigyenzo etari emwe n'emwe ekakorwa, kandi omuri eki hakabamu na n'ebigyezo ebirimu okugira ngu Omusunga, ogu niwe arikwebembera the Royal Clan, akeeta baaruhanga baabo okugira ngu babaase kwita omwana ogu yaaba atari w'ekika eky'ab'obukama. Bwanyima y'okuhika ekigyezo, Rukidi wa kana akaikirizibwa okuteera ahari Nyarebe, kandi egi n'engoma ey'omu bukama. Aha shaaha 10 ez'ekiro, Rukidi wa kana akatiibwa aha ntebe ahagati y'abantu abaabaire baine amashemererwa n'okujaguza, batyo baataaha omuri Karuzika Palace aha kyaro Nyamunyaka nk'omwebembezi musya ow'Obukama bwa Tooro. Bwanyima y'okuza aha ntebe, ogu bakamuheereza ekyokurya kye ky'okubanza nk'Omukama wa Tooro, kandi aba bakamuheereza oburo, ahabw'okugira ngu eki nikyo kyokurya kikuru omuri Tooro. Nk'omwana, ogu oihireho emirimo ye ey'obukama, Rukidi wa kana akaza aha ishomero, kandi ogu akaikirizibwa kumara obwire na banywani be. Abantu bashatu abaatairweho okureeberera obukama obwo Rukidi wa kana arikukura okumanya emirimo ye, aba bakatandika kukora okugira ngu Oyo abaase kuruga omu bwana na n'omu bunyeeto, reero bamukwase obukama omu butongore. Aha bwire obu yaateeriibwe aha ntebe, abantu abaakwasiibwe omurimo ogw'okureeba ngu nibamukuza mpaka ahikire obu araatandike kweshariramu, bakaba barimu Queen Mother Best Kemigisa, Princess Elizabeth Bagaaya, Prince James Desmond Mugenyi, ahamwe na Purezidenti Museveni. Baitu okumuheereza obukama tikiramuremeise okuza omu mashomero, kandi ogu akaza omu mashomero ag'abantu buntu, kandi ogu akaba atuura aine ab'okumukuuma obwire bwona. Rukidi wa kana akamara emyaka ebiri omuri London, ahu yaashomeire emyaka ye ey'okubanza, kandi ku yaagarukire omu ihanga erya Uganda, akaza omu mashomero agarimu Aga Khan Primary School omuri Kampala, na bwanyima akagumizamu atyo, yaaza Kampala International School omu Uganda, ahu yaabaire naashoma amashomo gatari gamwe na gamwe agarimu ebya art, music, ebibaro, ahamwe na n'okuziha omu maizi. Na bwanyima akaza kushoma diguri ye ey'eby'obushuubuzi, nari shi business management, okuruga omu itendekyero erya Winchester University erikushangwa omuri United Kingdom. Omu kwezi kwa ikumi, omwaka gwa 2013, aherizeyo emyaka eshatu, Rukidi wa kana akabaasa kutunga bachelor's degree okuruga omu itendekyero eri. King Oyo Kabamba Iguru abaire omwebembezi okumara emyaka 31, kandi aha n'ahu yaagiire aine emyaka 3. Bimwe aha bintu ebi aizire naakora, nainga shi ebi arikwijukirwaho, n'okugira ngu abaire naafayo munonga aha by'enshonga ez'eby'oburambuzi omuri Fort Portal ahamwe na n'eihanga ryona. King Oyo naamanywa munonga ahabw'okugira ngu akafayo kuhiga eminyeeto okugira ngu bafeyo kukunda Obukama bwa Tooro, kandi babaase kujanjaaza engiri ey'Obukama bwa Tooro omu nsi yoona. King Oyo akatooranwa omu bantu bamwe okugira ngu abaase kwebembera ehururu ey'okurwanisa oburwaire obwa siriimu, na n'okugira ngu gwaza kuba omwaka gwa 2030, eminyeeto yaaba yaamanyire oku baine kuburwanisa, na n'ababwine baamanyire oku baine kutuura nabwo. King Oyo akaija naakwatanisa n'ebitongore ebitari bimwe na bimwe okugira ngu babaase kutaho orusiisira rw'eby'amagara, kugira ngu abantu babaase kukyeberwa oburwaire nka kansa, okutunga okushemezibwa oburwaire butari bumwe na bumwe, okukyeberwa endwara zitari zimwe na zimwe, ahamwe n'ebindi. King Oyo akeebemberaho ehururu zitari zimwe na zimwe. Omuri ezi harimu okureeba ngu baagaruzaho eby'obuhangwa, na munonga aha mugyera ogwa Mpanga, otaireho na n'okureeberera eby'obuhangwa, ahabw'okugira ngu ekyanga kya Tooro kiri omu mwanya ogurimu eby'oburambuzi bingi. King Oyo omu byafaayo ebindi ebikumwijukwaho n'okugira ngu akaza omu hururu ey'okuyambaho abantu okugira ngu beejumbire omu buhingi obw'omurembe, na bwanyima babaase kutunga ebyokurya ahamwe na n'esente, kikyendeeze okushabiiriza na n'obworo omu bantu. King Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi wa kana, obaire ari Omukama wa Tooro, akeejumbira omu hururu ezitari zimwe na zimwe ezirimu okureeba ngu abantu baamanya amagara gaabo oku gari, hamwe na n'okureeba ngu abantu baafayo kumanya emicwe na n'emitwarize ey'obuhangwa bwabo. Ebi nibyo bimu ha byafaayo by'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana Runyakutuulize, kandi nk'oku warora, okutandikira kimu omu myaka eya 1993, 92, obu naagenda ha ngoma ya ise, n'oku aizire naasoma, na byona ebi akozere n'ebi arabiremu nk'omuntu okuhikya ha myaka 34 eyafeeriireho ey'obukuru, ebi nibyo bimu ha byafaayo bye ebi aikaire naakora, kandi naijukwa muno habwa okuteekaho enteekaniza nyingi ez'okuteeraniza Obukama bwa Tooro, okusinga muno obu aikaire naateekaho enteekaniza ezitali zimu na zimu rundi purojekiti ezirukuteeraniza Abatooro kurugira kimu Kyegegwa, kugendera kimu Ntoroko, Bunyangabu, disiturikiti ezirukwingana musanju, munaana ezikukora Obukama bwa Tooro, nambere twinamu Kabarole, twinamu Bunyangabu, twinamu Kyenjojo, twinamu Kyegegwa, twinamu Ntoroko, twina Kamwenge, hamu na disiturikiti ezindi. Enteekaniza ezinyakurumu nka okuteeraniza hamu ensinganto, otaireho kuteeraniza hamu abantu okurora ngu barwanisa oburwaire bw'akagingo k'omunywererro obumanyirwe nka siriimu, hamu n'okwekambisa abantu okukora n'amaani okurabira omu by'obulimi n'obuliisa, okusinga muno okulima amajaani omu bicweka ebya Kiko, Kyenjojo, omu bicweka ebya Kiijura, hamu n'ebicweka ebindi ebya Tooro, nambere aikaire naahika okurora ngu yayekwatiramu nk'Omukama, arwikaire atakwikara mu kikaali aikaliire kwonka, baitu n'okuba naahika ha bantu, okurora ngu naabamanyisa biki ebi baine kukora, okurora ngu bagenda mu maiso n'okwekurakuraniza. Ebi nibyo bimu hali ebi ebisisani ebikwoleka aho ali na nyina, Best Kemigisa, kandi nk'oku yali akyali muto, nambere yagendiire ha ngoma, n'oku aizire naakura mpora mpora okuhikya obu yatuuza kiro kyaijo ha myaka 34 ey'obukuru, obu naagenda mu maiso n'okuba naaruga mu bwomeezi bw'ensi enu. Tugenda okuba nitukwongera ebindi ebikwatagaine n'obulemi bwe hamu n'obwebembezi bwe, obu aikaire naayebembera obukama obwa Tooro, kandi ebindi byona nitwija kuba nitubikuleetera omu makuru gaitu. Baitu nitugonza kwijukya ngu kiri kiro eky'okusaalirwa, kandi abantu omu bicweka ebingi ebya Tooro tibaina n'ebigambo, tibaina by'okubaza. Abaingi bakyali n'omu bintu ebikwisana, bali mu byabo habwokuba bahuniikiriire, bainamiriire, tibamanyire kiki ekirukugenda mu maiso. Ijuke ngu okwezi okurukwija okwa mwenda, haikaire nihagenda kubaho emikoro endi ey'empango ey'okurora ngu haijukwa emyaka egi ey'okuba naagenda ha kitebe kya ise, Kaboyo Olimi, baitu n'enteekaniza ziikaire ziriyo nizigenda mu maiso, nk'emipiira y'amasaza ga Tooro eikaire eriyo neegenda mu maiso n'okusambibwa. Obu zinu zoona niziba ziri nteekaniza ez'okurora ngu habaho okuteekaniriza obukama bwa Tooro empango ey'omurundi ogundi eyaikaire neija mu kwezi kwa mwenda mwaka gunu, obu Abatooro baikaire batandikire ira kweteekaniza ekikaali Karuziika, bali mu kukiteekaniza hamu n'ebicweka ebindi ebya Fort Portal, okurora ngu emikoro ya mwaka gunu nayo yaba y'obusinguzi. Nk'oku orukwijuka, Tayari West, omwaka ogunyakuhoire tukabayo muno omu mikoro egi, kandi tukagikuleetera ebingi ebyali nibigenda mu maiso ha mikoro egi. Okabirora butunu ha Tayari West. Abantu nyamwingi hamu n'ab'ebitiinisa n'abandi mwaka gunu baikaire baliyo nibateekanizibwa okurora ngu baabaho. Nitugonza okumanyisa ngu hati ekirukukurataho, nitugenda okuba nitulindirra ebirarugayo omu bukama obwa Tooro ebikwatagaine n'okwoleka kiki ekirahonderaho, habwokuba amakuru agaroho nigooleka ngu omukama onu afiire, baitu abaire ataina mukyara rundi ataina mugo, kandi abaire atakatungire mukyara ou barukweta omugo we. Baitu amakuru agaroho nigoleka ngu habikaire haroho omwana omuto ow'alekereho omu bwomeezi bw'ensi enu, owatakabaziibweho ebirukumukwataho, baitu niboleka nk'oku naagenda okuba naamanyisibwa n'okuba naagambirwa ensi nk'oku arukugenda mu maiso n'okuba naagenda mu ntebe enu eya ise. Kandi n'ekindi kiri ngu nihagenda okuba nitugambirwa biki ebirukugenda mu maiso obu araaba omukama onu eby'okuziika rundi eby'okumuleeta, habwokuba amakuru agaroho nigoleka ngu afeeriire aheeru y'ihanga lya Uganda. Ebyo eby'orukurora ha screen nibyo ebikwatagaine n'okusoma kwe. Nk'oku ohuliire mu byafaayo bye, tukwolekere ngu akasomeraho ha isomero erya Aga Khan omu rubuga Kampala, kandi yasobora okuba naasomera kimu nambere afeeriire, abaire ali ha kitiinisa eky'obwa dokita, rundi abaire aine ekitiinisa ekya doctorate, kandi aikaire ali musaija musomi akugukire omu bintu nyamwingi. Nitugenda okuba nitukwongera bingi ebikwatagaine n'obwomeezi bwe, baitu ekindi ekitukusobora okuba nitukumanyisa nikyo ekikwatagaine n'okuba ngu aikaire ali mukama arumanyirwe nk'omuntu arukwetantara rundi kwehara entaro hamu n'enganani. Aikaire ali muntu arukwinganiza n'okuteraniza obukama bwa Tooro. Hoona mbere aikaire, abantu nibamurora nk'ekintu ekikuleetera hamu abantu okubateraniza, hatali okubacwamucwamu rundi okubabaganizaamu, kandi aikaire naabaho habw'abantu boona. Abasigazi obaire noorora abamu nibeesiima habwokuba aikaire naasagika tiimu yabo eya Arsenal, kandi obu aikaire naazookaho ha bizaaniro by'omupiira, abaire naazooka ajwaire kurungi ebijwaro bye ebya Arsenal, noobu kiraaba ngu abamu baikaire nibakirora omu ngeri erukugamba ngu baitu omukama nawe ajwara ata ebijwaro ebikwoleka tiimu, obundi ekisobora okutasemeza abasagiki ba tiimu ezindi, baitu uwe aikaire naayeyoleka naajwara emijoozi ya tiimu ya Arsenal, naazookaho ha bizaaniro, na muno obu haikaire nihabahoga emipiira ey'amasaza ga Tooro, kandi naayoleka eky'ali n'eky'arukusemerererwamu. Kandi n'abantu abakuru nabo aikaire aba nabo, abagurusi, nahabweki emyenda ya Tooro hamu n'abantu boona ab'obukama bwa Tooro, aikaire naakonekitinga nabo rundi naabaho nabo omu busumi obutali bumu na bumu. Kandi n'ekindi, aikaire naamanywa nk'omuntu arukugonza abaana n'abantu kubataisaho omutima okurora ngu baayekambira muno okusoma, kandi baaba abantu ab'obujunaanizibwa. Nibyo ebi, abantu abaingi baikaire batakumumanya nk'omuntu arukubaza muno omu bantu, baitu omu mikoro ey'empango enyakusembereyo, akarugayo okuba naabaza ha nsonga nyamwingi ezirumu n'okurora naasaba gavumenti ngu ekonyereho ekole ha ruguudo orukuruga Fort Portal kugenda Kampala, kurabira kimu omu bicweka ebya Mityana, omu bicweka ebya Mubende, omu bicweka ebya Kyenjojo, Kyegegwa, habwokuba oruguudo rwikaire rutali rurungi. Nahabweki aikaire naarwanirra ensi ye hamu n'abantu be, kandi nambere aikaire naatungira akagisa ak'okubazaaho na gavumenti rundi n'abeebembezi, aikaire naakozesa kurungi akagisa ako kurora ngu yamanyisa gavumenti ebintu ebi baine okuba nibakorra abantu be. Kandi n'ekindi, aikaire naalengaho kurora ngu ebigambo bye byaba bitaito, baitu nibihikira kimu ha muntu ou biina kuhika, habwokuba enyumaho aikaire obu akazookaho omu bicweka ebya Kamwenge, abaza ebigambo bibiri bisatu, baitu obuhoire, omwaka ogunyakuhoire, omu kwezi kwa mwenda, akarorwaho naakora speech enyakuraihireho ey'okuhikyaho obuheereza hamu n'ebintu ebindi hali gavumenti ebi esemeriire kukorra obukama obwa Tooro hamu n'abantu ba Tooro na Uganda yoona okutwarra hamu. Kandi emikoro enyakuhoire egi ekabaibwaho arwali ali sipiika w'orukurato orukuru orw'ihanga, Anita Annet Among, hamu n'abeebembezi abandi okuruga omuli gavumenti, bakabaho ha mikoro ey'okwemekwa kwe okw'omurundi ogu ogwabaireho omwaka ogunyakuhoire. Mutahi waitu arukurora Tayari West, iraka lyaitu mwaka gunu, saaha zinu nitugenda okuba nitukwongera ebindi ebiikaire nibikorwa omu bukama obwa Tooro, kandi abantu abaingi guli murundi gw'okubanza okurora ngu nibarora ha kufa kw'omukama mu bwire bunu, habwokuba onu nuwe aikaire akyaina ekitiinisa rundi akyaina ebyafaayo ebikwoleka ngu nuwe mukama akusingayo obuto. Kandi hati obu yaruga mu bwomeezi bw'ensi enu, abantu abaingi nibagonza okuba nibamanya nibiha ebikwatagaine n'obukama, omukama obu akutuuza nihabaho ki, nibahondezaaho ki. Ebi byona nitugenda okuba nitubikwoleka hanu ha Tayari West, iraka lyaitu, kandi obu nitwongera okuba nitukuleetera amakuru ago. Nitugonza okwijukyayo ebindi ebikaire ebikwatagaine n'omukama wa Tooro, ebikwatagaine hamu n'emirimo ye eyaikaire naakora aheeru y'obukama, baitu naagenda okusakira obukama bwe obwa Tooro. Tukamuroraho hanu omu bicweka ebya Ankole, omu bicweka ebya Ntungamo, ha kicweka ekimanyirwe nka African Coffee, omu bicweka ebya Rwashamaire Ntungamo, aizire okurora emiringo ey'omulembe emihyaka ey'okulima omwani, kandi nukwo asobole nayo okuba naatwarra abantu ba Tooro bamanye kiki ekibasemeriire okuba nibakora okurora ngu balima omwani omurungi ogw'omulembe ogusobora okubaleetera entaahya. Nk'oku omanyire ngu Tooro, bimu ha birimwa ebi barukuteekamu muno ekitiinisa nugwo omwani n'amajaani, kandi hamu n'ebyokulya ebindi nk'oburo hamu n'ebitooke. Kandi yagendaga naasakira ebicweka bye, ekicweka kye ekya Tooro omu bicweka ebindi, okurora ngu habaho oku abantu banu nk'oku basobora okubaho obu nibalima ebintu ebisobora okubabaisaho omu bwomeezi bwabo obwa buli kiro. Oijuke ngu Tooro iyo amasaza gaayo nambere hali Burasha, twina Bunyangabu, Kibaale, twine Kyaka, twina Mwenge South hamu na Mwenge North, kandi twongera tubayo na Ntoroko hamu na Fort Portal Municipality. Ebi nibyo bicweka ebyaikaire nalemeramu, rundi ebicweka ebyaikaire nagenda mu maiso n'okuba nasakira. Kandi oijuke ngu okutandika n'omwaka ogwa 2019, Tooro yoona rundi Tooro Sub-Region ekaba ekyaina ebicweka nka Bunyangabu District, nambere twina Kabarole District, Kamwenge District, Kyegegwa District, twina Kyenjojo District, twinaho Kitagwenda, kandi ebi byona nibitwarra hamu eyali eri Kitagwenda, yali eri muli Kamwenge, kandi ebicweka ebi byona nibyo ebicweka ebirukwebemberwa owarukuba ali mukama wa Tooro, kandi kasumi kanu obu tuliyo nitukugambira ngu atuulize, ogu barukweta Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana, anyakutuulize kiro kyaijo. Nahabweki nitugenda okuba nitukuhikyaho ebindi ebikwatagaine n'obukama bunu obwa Tooro, baitu nitugonza okukumanyisa ngu obukama bunu nibwatana n'amakama agandi, nka ekicweka, obukama obwa Obudingiya obwa Bwamba omuli Bundibugyo, otaireho obukama obwa Rwenzururu rundi Rwenzori, Obusinga, kandi hamu n'obukama obwa Tooro omu bicweka ebya Mubende na Mityana. Kandi obwakubaire buli bukama obwa Ankole obu bwakubaire nibwatanira nabwo omu bicweka ebya Ibanda, kuruga Kamwenge kwija Ibanda, baitu obukama obwa Tooro hubwo nikyo kicweka eki bulimu. Nahabweki omukama Oyo Nyimba onu nagenda okwikara naijukwa nk'omuntu ayayeharaga entaro. Nitumanya ngu omu bukama bwa Tooro naho haikaire harumu entaro ez'eby'amataka, ez'abantu kurwanira itaka, baitu nitukimanyira kimu ngu uwe ibara lye likaire litakabazibwahoga nka omuntu ayalengereho okutwara orubaju orundi n'orundi, kandi n'obu habaireho okunyegerrangana n'emisango y'eby'amataka hanyuma, obu hali haroho nyina, Best Kemigisa, hamu n'abantu abandi, uwe entaro zinu tutaije kuba nituzimuroramu. Nitugenda okuba nitukuhikyaho ebindi ebikwatagaine n'ebyo. Oijuke ngu na muto we arumanyirwe nka Princess Komuntale Ruth Batebe, nawe akaba aroho ha mukoro gunu ogw'empango eyabaireho omwaka gunyakuhoire, baitu hubo boona batasobole okuba nibazookaho kugira eki babaza ha controversy rundi ha ntaro ezikaire ziroho omu bukama obwa Tooro, obu nibagenda mu maiso n'okuba nibakora emirimo yabo. Nahabweki, tukyagenda mu maiso n'okuba nitukuleetera ebindi ebirukukwata hali obukama bwa Tooro, n'okusinga mu kasumi kanu ak'okusaalirwa, n'okucura, n'okwinamirra habw'okufa kw'omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Omu rulimi orw'ekikaali tibarugamba ngu afiire, nibagamba ngu atuulize. Kandi n'obu engoma zeejumikire, nitugenda mu maiso itwe n'okuba nitubikuleetera. Oijuke ngu kandi emikoro eyaikaire hati eriyo neeteekanizibwa ey'empango ey'omwaka gunu, eyekira kubayo omu kwezi kwa mwenda buli mwaka, nitugenda okuba nitukumanyisa neegenda mu maiso rundi neegenda kwemerramu habw'emikoro ey'okuziika onu Rukirabasaija Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Oijuke ngu mu bantu abaali balekerweho okumukuza mu mwaka gwa 1994, 95, obu yateekebwa ha kitebe, haali halimu na President Yoweri Kaguta Museveni, kandi obusumi obukusinga obwingi aikaire naazookaho ali nawe, okwongera okumusomesa n'okumumanyisa bingi. Na hati ntunihira ngu naagenda okuba naaba omu hali abo abaraagira eki babaza rundi abarazookaho omu bicweka ebya Tooro okwoleka okusaalirwa kwabu habw'okufa kwa Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Omu bibuga ebikukora Tooro Kingdom, nambere twinamu ekibuga nk'ekya Kyenjojo, nambere twina orubuga orwa Fort Portal, orubuga orwa Ntoroko, orubuga orwa Kyegegwa. Abantu nibazookera boona basaaliirwe habw'okufa kw'Omukama, kandi nibazooka boona baine obusaasi bwingi muno habw'okumwijuka biki ebyaikaire naakorra Obukama bwa Tooro obwabaire akyali mu bwomeezi bw'ensi enu, obu nibakyagenda mu maiso n'okuba nibaijuka emirimo ye eyaikaire naakorra Obukama. Nahabweki bimu hali ebi ebirukumwijukwaho, nk'oku twikaire tukusoboroire, eby'obwegese, ebikwatagaine n'eby'obulimi n'obuliisa, nk'okugonza muno ngu Abatooro balime omwani, kandi bongere balime amajaani, balime n'ebyokulya ebikuliibwa ebitali by'esente kwonka, habwokuba amajaani n'omwani ebi nibirugwamu ensimbi abantu okwekurakuraniza. Baitu ebyokulya, ebyokulya kuteeka munda, kurwanisa enjara, nambere hali nk'oburo, kulima ebitooke, hamu n'ebindi nabyo aikaire nabekambisa muno kurora ngu babitaho amaani. Kandi ensonga endi ekwatagaine n'okurora ngu yamanyisa abantu ha by'okurwanisa akagingo k'omunywererro rundi siliimu, nakyo aikaire nateekaho muno esira, habwokuba aikaire ali omu ha bantu, ebicweka ebya Tooro na Fort Portal kutwarra hamu, biri bimu ha bicweka ebiikaire nibimanywa okubaamu abantu okweyongera abarukukwatwa akahuka ka siliimu rundi akahuka k'omunywererro, kandi aikaire obutoosa naarugayo okuba naagenda mu maiso okurora ngu naabazaaho n'abantu okurora ngu bamanya biki ebibasemeriire okuba nibakora, okurora ngu akahuka kanu aka siliimu karwanisibwa omu bicweka ebya Tooro hamu na Uganda yoona okutwarra hamu. Enkoragana endi eyaikaire eroho hagati ya huwe hamu n'amakama agandi, nayo kiri kintu eki otasobora kugurukya amaiso. Habwokuba twikaire niturora ha mikoro ye ey'okwemekwa, aikaire naatungaho abakwenda kuruga omu makama agandi, nka emikoro enyakuhoire ey'Empango, omwaka ogunyakuhoire, ogukaire guli gw'omurundi ogwa 30, omwaka ogunyakuhoire 2025. Emikoro enu ekabaho hagati y'ebiro 10 n'ebiro 13 eby'okwezi kwa 9, ha kikaali ka Ruziika omu rubuga Fort Portal, kandi murundi ogwo ogwa 30, tukarora Oyo Nyimba onu, Omukama, emikoro ye enu nihabaho abakwenda b'amakama agandi, okusinga muno okuruga nk'omu Bukama obwa Buganda, omu Bukama obwa Bunyoro, omu Budingiya bwa Bwamba, omu Businga bwa Rwenzururu, tukarora aho hoona nihabaho abakwenda nibaleeta obutumwa bwabo obw'okurora ngu basemeriirwe habwa Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana okuhika ha murundi ogwa 30 amazire kuteekebwa ha kitebe ekya okuba Omukama wa Tooro. Oijuke ngu emyaka eikaire eri 30 eyamazire ha ngoma, baitu uwe aikaire ali w'emyaka 34 ey'obukuru. Nikimanyisa ngu aikaire amazire emyaka ey'erukwingana, akagya ha ntebe aine emyaka 3, nahabweki emyaka eikaire eri 30 eyaikaire amazire ha ngoma. Kandi emikoro eya mwaka gunu nayo eikaire eriyo neteekanizibwa, ebaire eri y'okubayo omu kwezi kwa 9, baitu nitugenda kumanyisa kiki ekiraba nikihondera hali eki. Nahabweki okusigikirra hali Omuhikirwa w'Obukama bwa Tooro, orumanyirwe nka Calvin Armstrong, arugireyo okuba narangirra ngu abantu ba Tooro baikale bali hamu, baleke kwecwamucwamu rundi kwebaganizaamu, obu nibalindirra kiki ekirukugenda okuba nikihonderaho ha mikoro obundi ey'eraaba eri y'okuziika Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana, kandi hamu na kiki ekirukugenda okuba nikyongeraho omu bwebembezi obwa Tooro, obu Omukama onu amazire okuba narugaho. Nahabweki emyenda ya Tooro hamu n'Abatooro boona n'abantu abandi abaikaire omu bicweka ebya Tooro, Prime Minister rundi Omuhikirwa w'Obukama bwa Tooro, Calvin Armstrong Rwomiire Akiiki, abasabire okurora ngu baisigara bali kimu. Kandi obutumwa obw'okuganyira nibukyayeyongera okuruga omu bicweka ebitali bimu na bimu, hamu n'abeebembezi abatali bamu na bamu abarukugenda omu maiso kuba nibaganyira abantu ba Tooro hamu n'Obukama obwa Tooro, habw'okurugwaho Omukama onu Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana anyakutuulize ekiro kyaijo. Nibugenda mu maiso n'okuba nibwija okuruga omu beebembezi abatali bamu na bamu, obu itwe nka Tayari West turoho okuba nitukuleetera binu byona okuruga omu nsonda zoona eza Uganda hamu n'aheeru. Kandi oijuke ngu hakabaho n'enkoragana enungi hagati y'Omukama onu Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana hamu n'abeebembezi b'amahanga agandi, abarukwijuka enkoragana ye hamu n'ayabaireho President w'ihanga erya Libya, ayarwali namanywa nka Colonel Muammar Gaddafi. Nabwo tukarora Colonel Muammar Gaddafi emirundi etali emu n'emu nabungaho omu Bukama obwa Tooro, kandi n'enkoragana ye hamu n'Obukama obu, bukasobora okuba enkoragana ye hamu n'Obukama obwa Tooro hamu n'ihanga linu erya Libya, tukarora niharugamu n'okugarra buhyaka ekikaali kinu ekya Tooro, nk'oku olikirora. Abantu baingi bakagenda mu maiso n'okuba nibakyegomba, nibasiima habw'omulimo ogwakozerwe okukigarraho buhyaka kikasemera, nk'oku olikirora. Kandi ha mikutu ey'etali emu n'emu, nk'eya X, niturora abantu baingi nibagenda mu maiso n'okuba nibatayo obutumwa obw'okuganyira abantu ba Tooro. Niturora haroho Minisita Jane Ruth Aceng, onu arugireyo kuba naaba omu abanyakutaireho obukwenda bwe obw'okuganyira abantu ba Tooro habw'okufeerwa, Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Niturora ab'ekitebe kya PLU nabo nibooleka obutumwa bwabo obw'okuganyira habw'okufeerwa kunu. Kandi abeebembezi abandi abarukugenda mu maiso n'okuba nibataho obukwenda, nabo nitugenda mu maiso n'okuba nitubakuleetera mpora mpora omu hali omu. Esaaha nk'oku orukurora ha screen, ogu nawe ali Minisita wa Local Government, Balaam Barugahara Atenyi, nawe nayoleka okusaalirwa kwe habwa okufa okw'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Ekitebe kya PLU, nk'oku nkugambiire, nakyo kimazire okuba nikyoleka okusaalirwa kwakyo habw'okufa kw'Omukama hamu n'abeebembezi abandi. Nitugenda mu maiso n'okuba nitukwoleka nooha agambire ki. Abandi baikaire baineho obwomeezi obw'okuba n'Omukama ogu omu bwomeezi obwa buli kiro, kandi abandi baikaire batakamubaine. Turora abazini, Sheebah nawe amazire ha mukutu gwe ogwa Facebook okuteekayo obutumwa bw'okuganyira Tooro, kandi ha screen noororaho Right Honourable Thomas Tayebwa, ogu ali Deputy Speaker wa Parliament ya Uganda, nawe asindikire obutumwa bwe obwa okuganyira abantu ba Tooro habw'okufeerwa n'okurugwaho Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Gavumenti ya Uganda nayo ha mukutu ogwa X, nayo neyoleka okusaasa kwayo hamu n'Abatooro na Uganda yoona habw'okufa kwa Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. N'abeebembezi abandi, ebitongole. Ogu ali Andrew Byakutaaga, Andrew Byakutaaga, ogu ali Muhikirwa w'Obukama bwa Bunyoro, nawe nayoleka okusaalirwa kwingi habw'okufa kwa Omukama Oyo, kandi obu oijuke ngu Obukama obwa Tooro bukarugwa omu Bukama obwa Bunyoro, baitu enkoragana ya makama enu eikaire eroho kurungi omu busumi bunu obwa Oyo Nyimba aikaire ali Mukama wa Tooro. Nahabweki norora n'ekitebe ekya National Unity Platform nakyo kyolekere okusaalirwa kwakyo habw'okufa kw'Omukama, kandi nakyo nikyoleka nk'oku nikisaalirirwa hamu n'Abatooro hamu na Uganda yoona habw'okufa kw'Omukama owa Tooro Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Abeebembezi batali bamu na bamu n'ebitebe ebya politics rundi eby'ebyendema, ekitebe ekindi nkikyo eky'orukurora ha screen ekya Alliance for National Transformation, ANT, rundi Anti, ekirukwebemberwa General Mugisha Muntu, nakyo nikyoleka okusaalirwa kwakyo habw'okufa kwa Oyo Nyimba, Omukama aikaire ali Mukama wa Tooro, kandi nikyoleka okusaalirwa kwakyo hamu n'Abanya-Uganda n'Abatooro n'abantu boona abaikaire baine akakwate hali Omukama onu Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Ebitongole, abantu na amakama hamu n'ebicweka ebindi byona ebirukwoleka okusaalirwa kwabyo, nitugenda mu maiso n'okuba nitubikuleetera. Obukama bwa Tooro hubwo bwonyini butaire obukwenda ha mukutu nabwo, omukutu gwabo, bayoleka ngu enkuba ebatiire habwokuba Omukama Oyo Nyimba atuulize. Nahabweki nabo nukwo bagenzire mu maiso n'okuba nibooleka okusaalirwa kwabo. Okyali ha Tayari West, iraka lyaitu, nitugenda mu maiso n'okuba nitukuheereza, kandi tuli mu kukuheereza byona ebikwatagaine hamu n'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana, arunyakufeerirwe obwomeezi bwe kiro kyaijo. Aho nitukwoleka Ntale Lions League. Kinu kiri kitebe eky'abantu abasomiireho Ntale nk'isomero, kandi abali n'omu mirimo ey'eby'emizaano, banyakurugireyo nabo bakwoleka okusaalirwa kwabo habwokuba aikaire akira kuba ali nabo omu busumi obutali bumu na bumu. Nahabweki nitugenda okuba nitukwoleka ebindi n'abantu abarukugenda mu maiso n'okusaalirwa. Mu maiso aho, tuliyo nituteekaniza kukuleetera speech rundi orubazo rw'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana, huwe wenyini omu maraka ge naayebaliza, tuliyo nituteekaniza okuba nitumukuleetera, baitu ebi biri bitebe rundi abantu abatali bamu na bamu abarukwoleka okusaalirwa kwabo habw'okufa kw'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Nitugenda okuba nitukuleetera okubaza kwe kwenyini, ogu kandi ow'orukurora nawe ayolekere okusaalirwa kwe. Leka tukwoleke Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana, huwe mu bigambo bye, speech rundi orubazo rwe orwarugireyo okuba naaha just enyumaho aho, twongere okuba nitukumanyisa kurungi nk'oku aikaire naabaza ha nsonga ez'eby'enkurakurana n'okukoonyera abantu. Obu turarugaho, nitugenda okuba nitukutwara mu kicweka ekindi. Leka tukwoleke ebigambo n'orubazo rwa Oyo omugenzi. Omujwekerwa w'omukuru w'ihanga, Right Honourable Robinah Nabbanja in absentia, Speaker wa Parliament ya Uganda, Right Honourable Anita Annet Among, Mujwera Kiiki, Nyina Omukama wa Tooro, His Highness the King of Bukumu Kingdom, DRC, ministers kuruga mu gavumenti eya hagati, abakurasi mu rukurato rukuru orw'ihanga, Omujwera Musuuga n'abaana b'engoma, Omujwera Batebe n'omunyoro waawe, Omuhikirwa w'Obukama n'amagaatwa, abeebembezi b'ediini, abagenyi kuruga mu maka agandi, Rwigi, rukurato orukuru rw'Obukama n'abakurasi, Aho twatuliyo nitukwoleka Omukama wa Tooro Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana emikoro y'Empango ey'omwaka ogunyakoire ogwa 2025, ekaba eri omurundi ogwa 30, kandi akaba nayebaliza mu bigambo bye orubazo rwe ha kikaali Karuziika omu rubuga Fort Portal. Nitugenda okuba nitukugarurayo iraka linu obu turayongera kulitereeza tukalisemeza kurungi, kandi nitugonza ngu osobole okuba noyehulirra. Tayari West tukaba tuliyo, ebisani ebyo ebi orukurora nibyo ebi twina omu lyahurro lyaitu, ebi twali twahwire, ebi twabaireyo omu rubuga Fort Portal nitukwata emikoro egi ey'empango ey'omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owakana. Nahabweki, ky'obusaasi muno n'okusaalirwa kusanga ngu mwaka gunu haikaire nihaburayo ebiro mbarwa, ebiro bitaito biti okuhika ha mpango ey'omurundi ogwa 31 ey'omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owakana, baitu tikyasoboka, yatuuza nihaburayo esabiiti ntaito ziti okuhika ha mikoro egi, kandi n'obu enteekaniza zoona ziikaire nizigenda kurungi mu maiso, ez'okurora ngu yabaho emikoro ey'ekitiinisa ey'omulingo gw'embaganiza ha murundi gunu, habwokuba emikoro nk'ey'emipiira, amasaza ga Tooro, emipiira eikaire neekyagenda mu maiso, obu nibombekeraho mpora mpora okurora ngu twahika ha kiro eki eky'ekitiinisa, ekibaga eky'okwesiima, kulya n'okunywa, kusemererwa n'okukyanganuka omu rubuga orwa Fort Portal. Nitugenda okuba nitukugarurra iraka lye, baitu nitukumanya bakyaliyo nibagenda mu maiso n'okwoleka okusaalirwa kwabo. Leka twongere okuba nitukuhikyaho orubazo orwa omukama hati omugenzi Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owakana. Taka ganyu. Duma butamba. Abantu abakweserura ebyabo baleke kuhabisa abantu baitu. Tuli baba butamba. Omu maiso n'okuba nitusemezaamu, oratuganyiraho, baitu esaaha yoona nitukuleetera orubazo orwa omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owakana, kasumi kanu arunyakuli omugenzi. Nitwongera kwijukya ngu abantu abaingi bakyaliyo nibooleka okusaalirwa kwabo, ebitebe eby'ebyenzarwa, eby'ebyendema, eby'abasuubuzi, n'abantu abandi kinoomu nibakyayoleka okusaalirwa kwabo habw'okufa kw'omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owakana, kandi nk'oku orukurora ogu ali mukurasi mu rukurato orukuru orw'ihanga, habw'abantu ba Sheema Municipality, Honorable Kateshumbwa Dickson, nawe ayolekere okusaalirwa kwe habw'okufa kw'omukama, kandi yasaasa hamu n'abantu ba Tooro, hamu n'emyenda ya Tooro, n'abantu boona ba Uganda abanyakuli omu kiinamirro n'okusaasa habw'okufa kw'omukama onu Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owakana. Nitugenda okuba nitukwoleka abantu batali bamu na bamu, abandi abarukwoleka nabo okusaalirwa kwabo, abatali mu Tooro honka, baitu n'omu Uganda, kandi hamu n'aheeru ya Uganda, habwokuba nitukimanya ngu omukama aikaire aine enkoragana n'abantu baingi. Tibali Batooro bonka, tibali Banya-Uganda bonka, baitu n'abantu ab'aheeru y'ihanga, nabyo byona nitugenda okuba nitukwoleka nabo nk'oku barukwoleka okusaalirwa kwabo. Kandi nk'oku twikaire tukumanyisize, ogu ali Dokita Jane Ruth Aceng, rwikaire enyumaho ali minisita w'eby'obwomeezi, kandi hati na hati akyali minisita, minisitule endi, nawe nayoleka okusaalirwa kwe hanyuma y'okufa okwa omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owakana. Omukama onu aikaire nagonzebwa abantu baingi, kandi aikaire ali muntu arukukwatagana n'abantu okusinga muno abebembezi ha ndengo zitali zimu na zimu, hamu n'abebembezi omuli gavumenti, aikaire nakwataniza nabo muno, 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 habwokuba nitwijukira kimu omu mikoro ey'empango ey'omurundi ogwa 30, omwaka ogunyakuhoire mu kwezi kwa 9, hakabayo abebembezi baingi ab'omu gavumenti n'abebembezi ab'ebicweka ebindi, nk'ab'amadiini, ab'ebyenzarwa abandi, abasuubuzi, hamu n'ab'ebitebe ebindi ebirwanirizi by'obugabe bw'abantu. Tukarorayo abakwenda kuruga mu kitebe ekya Patriotic League of Uganda, rundi PLU, nambere twabaine chairman ou barukweta Chairman Toyota ow'ekitebe kinu, omu ha bebembezi, Chairman Nzeire owa PLU akabayo nk'omukwenda w'ekitebe kinu ha mikoro egi, kandi tukarorayo n'abebembezi abandi baingi. Nahabweki akasozi Karuziika ha kikaali, akasozi ak'okwesiima habw'Abatooro, hati kali mu kiinamirro, tiharoho kwongera okuteera enyamuziga rundi okuzina kwesereka omu bicweka ebimanyirwe nk'ebya Bunyangabu, kandi yamalirra atungire obusagiki obw'abantu abandi, yamalirra afookere omukama owa Tooro, kandi obu yamazire okuba naagenda ha ngoma ey'okuba omukama wa Tooro, obukama bwayetongora, bwaikara kurungi, bwateekaana, bwatandika okuba nibukora. Kuruga n'obu, habaireho abakama baingi abarukwingana, ogu arufiire King, omukama Oyo aikaire ali mukama owa 13. Nikimanyisa ngu omu myaka eya za 1800 kurabiramu kimu kwija mu myaka eya za 1900, okwija mu myaka eya 2000 n'okuhikya akasumi kanu, Tooro eikaire ebaineho abakama abarukwingana 13, kandi buli mukama arwaijaga baine nk'oku baleetahoga enkurakurana y'ebicweka, baitu kandi n'ekintu ekindi ekirukuhuniriza kiri ngu abakama abamu baitanganaga, osanga ngu omukama yaita mukuru we rundi muto we, okusobora okugenda ha ngoma egi. Nahabweki baitanganaga, kandi omu kufa kwabo, omu obu yaiyahoga ondi, uwe agenda ha kitebe. Haroho n'abakama abamu abakonyiirwe amahe ag'obukama obwa Buganda, okurora ngu bakwata obwebembezi obw'okuba nibaba bakama ab'obukama obwa Tooro. Kandi abandi bakairukyangana, abandi bairukira omu kwesereka omu bicweka ebindi, mpora mpora okuhikya obu barugireyo okuba nibaba n'abakama abanyakutekaine. Kandi ebi tukaija kurora nibibaho na obu haizire purezidenti owabaire ali purezidenti wa Uganda, ou barukweta Milton Apollo Obote, akaihaho amakama omu butwale bwe obw'okubanza, kandi n'obukama bwa Tooro bwabanza kurugaho kake. Baitu omu mwaka ogwa 1993, gavumenti obu yagarraho amakama enu eya NRM rundi NRA, niturora n'obukama bwa Tooro nabwo bukagarukaho, kandi obukama bunu obu bwagarukireho, ise wa Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana, arwali namanywa nka Omukama Patrick David Matthew Kaboyo Rwamuhokya Olimi owa kasatu, obu n'omugo we, ou barukweta Best Kemigisa, obukama bakagarukaho omuli Tooro, kandi niho baali bazaliire omwana wabo onu arukumanywa nka Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Obu baali bamazire bati okuba nibamuzaara, nukwo harabaho obwire butaito, emyaka esatu yonka, omukama onu arukumanywa nka Omukama Patrick David Matthew Kaboyo Rwamuhokya Olimi owa kasatu yafa, niho aho omutabani onu Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana yagenzere ha ntebe. Nawe ngugu alemere emyaka erukwingana 30 obukama bwa Tooro, kandi hati yaruga mu bwomeezi bw'ensi ha myaka erukwingana 34 yonka ey'obukuru. Hati nitugenda okuba niturora kiki ekirayongeraho. Nooha arurafooka, habwokuba hati Tooro ekyerindiriire kiri ngu bahuliirize nooha arurafooka omukama wa Tooro ow'omurundi ogwa 14, kandi aruragenda mu bigere ebya Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Amakuru agaroho agatakagumiibwe kurungi nigoleka ngu obukama bwa Tooro burangiriire ngu haroho omwana omuto ow'omukama onu asigire, nobukiraaba kiri ngu aikaire atakaswire ngu aine omugo orumanyirwe rundi omukyara we, baitu nikigambibwa ngu haroho omwana omuto ow'asigire, arugenda kugenda mu bigere bye nk'omukama owa Tooro, kandi ogu nagenda kuba afookere mukama owa 34, agenda kuba afookere omukama ow'omurundi ogwa 34, nayebembera obukama obwa Tooro hanyuma y'okufa kwa Oyo Nyimba arwikaire amazire emyaka 30. Omu byafaayo ebya Tooro nibyoleka nk'oku haroho omukama ayayebemberiire akasumi kagufu muno akarukwingana emyezi ebiri yonka. Kandi hati onu arwikaire ahikize emyaka 30, aikaire ayebembiire akasumi karairaho, kandi obu haragendaho ondi nawe nitugenda okuba niturora, uwe nagenda okuba natwaza ata. Baitu omu bantu abandi abanyakwolekere okusaalirwa kwabo habw'okufa kw'omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana, nuho tubaine ou barukweta Princess Bagaya, ogu aikaire ali isenkati w'omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru owa kana, aikaire ali isenkati, habwokuba Bagaya onu akazaarwa hamu na omugenzi Olimi, nawe ayarugire mu bwomeezi bw'ensi enu. Omukyara onu, Princess Bagaya, uwe akyaroho, kandi n'obu araaba ali mu myaka eya bukuru, ahingwize haihi hati omu myaka 90 ey'obukuru, akyaroho ali mwomeezi, kandi ali omu hali abo aboolekere okusaalirwa kwabo habw'okufa kwa omwana we arwikaire naamweta isenkati. Omukyara onu ou barukweta Elizabeth Christobel Edith Bagaya Akiiki, aroho nawe omu bukama obwa Tooro, nuwe omu hali abo abanyakusaaliirwe muno habw'okufa kwa Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Nitugonza okuba nitukwongerayo mpora mpora, nitukyakuhikyaho bimu ebikwatagaine n'omukama onu arunyakufiire, kandi nk'oku tukusoboroliire, nuwe akyali muto muno, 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 nuwe aikaire akyali mukama omuto, myaka ye 34 ey'obukuru, haikaire mu nsi yoona atakazookereyo mukama ondi weena, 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 kahabe mu Buraaya, kahabe mu Asia, kahabe mu Africa, kahabe mu Uganda, nuwe aikaire akyali omwana omuto, kandi aikaire ayolekeriire okuba naajaguza emyaka 31 ha ngoma ya ise, naayebembera obukama bwa Tooro. Nikimanyisa ngu ahikize emyaka 30 hamu n'emyezi nka 11 ali mwebembezi, aikaire naaburayo kataito, weeks ntaito, okuba naahika ha myaka 31 ali mwebembezi w'obukama bunu obwa Tooro. Nahabweki emikoro ye egi eyaikaire neegenda kubayo omwezi ogurukwija, nitugenda kulindirra turole obukama bwa Tooro buratuha enteekaniza ezirukwoleka ngu nibagenda kukora emikoro enu, bateekeho omukama omuhyaka, owagambirwe ngu asigirweho, rundi nibagenda okuba nibakora bata. Byona Tayari West, iraka lyaitu, nitugenda okuba nitubikuleetera. Eki oine kukora nukwo kurora ngu waikara nooturora. Ebi ebimu ebi orukurora nibyo ebisisani eby'enyuma ebirukwoleka ise, ogu ali President Yoweri Museveni, noomurora n'enkofiira, naakwata ahali omukama Oyo obu yali akyali mwana muto, kandi ogu noijukwa ngu nuwe omu hali abo abaali bamusigiirwe kumurolerra n'okumukuza. Kandi omulimo gwabo baikaire bagukozere kurungi, habwokuba bamukulize okuhikya ha myaka 34 ey'obukuru, hambere yarugira omu bwomeezi bw'ensi enu, kiro ekyaijo omu kasumi aka kairirizi, saaha ina n'isatu n'ekicweka ez'ekiro, Niho turoliire Omuhikirwa w'Obukama obwa Tooro, Calvin Rwomiire Akiiki, naarugayo okuba naarangirra ngu omukama onu arugire omu bwomeezi bw'ensi kiro ekyaijo ha saaha, uwe agambire ngu arugire omu bwomeezi bw'ensi enu ha saaha nka 3 ez'ekiro, nitugenda omuri saaha 4. Abantu omu bicweka ebitali bimu na bimu nibakyayoleka okusaalirwa, okusinga muno omu bicweka ebya Tooro hamu na Uganda yoona, hamu n'ensi yoona okutwarra hamu. Niturora Tooro nibagenda mu maiso n'okuba nibacura habw'okufa kwa Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Nitugenda okuba nitukwoleka abeebembezi abandi, abanyakulimu abakurasi mu rukurato orukuru orw'ihanga, hamu n'abantu abandi kinoomu abakwoleka nabo okusaalirwa kwabo habw'okufa kwa Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Kandi n'eky'obusaasi obwingi nikyoleka nk'oku aikaire ayolekeriire okuba naayongera okuba naateekebwa ha ngoma, rundi naijukibwa, nk'oku naijuka emyaka 31 ey'okuba ali ha ntebe rundi ha ngoma eya baisenkuru. Abeebembezi abandi abu tukurora hanu, niturora abakurasi, Kamukama David, onu yabaireho omukurasi mu rukurato orukuru orw'ihanga habw'abantu ba Bunyangabu, nawe ayolekere okusaalirwa kwe habw'okufa kw'Omukama wa Tooro. Nturora n'orukurato orukuru orw'ihanga rundi Parliament, nayo eyolekere okusaalirwa kwayo habw'okufa kwa Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Nibyo ebi, edakiika ziri 11 mu saaha 4 eza nyenkyakara, nokyarora Tayari West iraka lyaitu, nitugenda mu maiso n'okuba nitukuhikyaho ebya okufa kw'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Nk'oku orukurora, nuwe ogu, kandi ensi yoona ekyali mu kuhunirra hamu n'okucura n'okusaalirwa okwingi habw'okufa kw'Omukama ha myaka 34 ey'obukuru. Nitugenda okuba nituhuumuraho kataito, tugenda okuba nituhuumuraho kataito, nitugenda okugaruka n'ebindi bingi ebikwatagaine hamu n'okufa kw'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Otaruga Tayari West, ndi Pleasure Ajuna, tugenda okuba nitugaruka n'ebindi bingi ebikwatagaine n'Omukama arunyakuhuumwire rundi atuulize, nukwo tugende mu maiso n'okuba nitubikuleetera. Otarugaho, leka tuhuumureho kataito tugaruke. Mukyara, tompa otwizi ku naaruha nkashomaho? Otwizi tuuha? Mbaire nakugambiire Muhame, mwami. Muhame. Bashaija mwe. Muhame. Bishi Muhame n'oha? Naaza kunywa otwizi oti Muhame. Naaza kutema ekitookye oti Muhame. Muhame n'oha? Muhame Financial Services Cooperative Limited nibo bonka abaine ansa y'ebizibu byawe byona. Tunga obuheereza bwabo Kabwohe Main Branch, Kaberebere Branch, Rubindi Branch, Rwebikoona Branch omuri Mbarara, Ngarama Branch, Butare, Mbale Branch, Mugarusya Branch, Ibanda Branch, Nsiika Branch, Kakindo Branch. Neehagira abashuubuzi, neehagira abariisa, neehagira abahingi, waaba nooyenda kudaabiriza enju. Abaana baaza kugaruka aha ishomero. Waaba nookimanya ngu ente eziine amagara marungi nizituheereza amate maingi, kandi eitungo eriine amagara marungi naryo nirituheereza amagoba maingi. Mbwenu heereza eitungo ryawe ekiriisa ekirikwetengwa nka Prime Lick High Phosphorus okuruga omu ba Eagle Vets Uganda Limited. Omuri Prime Lick High Phosphorus harimu ekiriisa nka calcium, magnesium, zinc, sodium n'ebindi biriisa by'emigasho mingi munonga. Waaheereza ente yaawe Prime Lick High Phosphorus, nikituma yaagira amate maingi, kituma yaagira amaani g'okwenda enimi juba, kihwera ente yaakingirwa obutarwara ndwara, kituma n'ente etaabura ebiriisa omu magara gaayo. Reebeka ngu waajwanzya Prime Lick omu byokurya by'ente zaawe nka cacu, ebinyaatsi ebi orikuheereza ente ezirikukamwa, ezikurize, hamwe n'enyina buri izooba. Prime Lick egi epakingirwe kurungi omu kiroguraamu zitarikwingana, nka kiroguraamu 1, kiroguraamu 2, kiroguraamu 5. Noobaasa kugitunga eri izooba okuruga omu Eagle Vets Uganda Limited, omuri Mukono, Mbarara, Mbale n'ahandi hoona. Prime Lick High Phosphorus, healthy cows, more milk, better profits. N'obugabe bw'omwana waawe kushemererwa reero akafuna ebisiko nyenkyakare. Honorable Abu yakureetera Nkole Kids Festival omu kishaayi Bushenyi. Otakafeerwa emizaano n'eby'okuzaanisa ebirimu nka bouncing castles, face painting, circus, engamiya, n'ebindi nka swimming pool, okuvuga ebimotoka by'abaana bato, kandi ebi byona biryabaho ebiro 6 by'Okwamwenda 2026, omu kishaayi Bushenyi. Nyabura we reeta omwana waawe asemererwe n'omuto mutahi we Abu. Ebirasingaho mpaho, teera 0705 99 80 24, ninga 0781 42 82 13. Jump, jump, jump. Jump, jump, jump. One, two, three. One, two, three. Skylight Hotel ereetsire obuheereza bw'omurembe omuri Mbarara City, ahi barikuheerereza breakfast nk'akatogo, omelette, Rolex, shumbusha, chapati, chai y'amate, ey'omukaru, akatunda k'omurembe n'ebindi. Baineyo na kyamushana erikutandika shaaha 6 z'eihangwe. Nibateeka enkoko, embuzi, ekyenyanja, mucemo, obushaza, akaro, ekitookye, ekyozi, emondi, greens, obutura, eshwiga, kandi eky'okunywa nikigyenderaho. Hey! Manya baine oburaaro burungi bw'omurembe aha beeyi nungi, kandi waarara aha Skylight Hotel Mbarara City, breakfast n'eya busha. Baine rooms eziri self-contained, DSTV, security eri gye, kandi parking neyemarirra. Baine baara y'omurembe, pool table, sauna na steam bath, hamwe na conference hall. Skylight Hotel neeshangwa omuri Mbarara City, waahingura kakye aha Vision Empire, oruguuto orwatoora Katete. Ijuka ngu nibo ba director ba Skylight Hotel Rukungiri. Ebirikukiraho, teera 0779 18 58 38, ninga 0706 36 36 33. Nitukwanjurira omutebeekanisa musya owa puroguraamu Tooki hamwe n'eshaaha nsya ezi eraabe neekorerwaho. Ebitiiso bisya by'omutaano kandi n'ekigaaniiro ky'amaani nka buriijo aha Tayari West Television, obwe orikutunga eiraka risya. Okutandika n'Okwamwenda, nitwija kugira omushuganisa wa puroguraamu eya Tooki. Puroguraamu Tooki. Tooki nitugimurisya kandi tuhweza omu bintu bingi, ebirimu eby'obwegyese, eby'entunguuka, emibeereho y'abantu, eminyeeto, saayansa na karimagyezi, eby'obwebembezi. Nituba twine abahangu baingi abakugukire gye okumurika gye tooki ekahika aha ky'orikwenda. Okutandika n'okwezi kwa mwenda, shaaha 3 z'ekiro mpaka shaaha 5, puroguraamu yaawe nyamurungi Tooki neija kuba neekuhikibwaho nyowe, omuheereza waawe, Naboth Fisher. Puroguraamu Tooki. Weekend egi aha Tayari West. Obu twabaire covid, turi omuka, tutaine eky'okukora, tutakukora, tutakutambura. So, tukaba tutakwenda kuba embura mukoro. I know. So, twagira ngu, "Noomanya eki turaakore? Ka tutandike kwihayihayo obuntu." Of course, some music ideas niinye nabaire nzireeta. Yeah, and she knows I love music, and so nkatandika kukora bwa covers. Miming? No, even the covers, tukumiminga, tukora actual covers. Of course, because covid, tukaba twine eky'okukora ky'amaani, tukaba turi omuka, nagira ngu, "Turugeyo tube nitukora bwa video, tube nitubupostinga." Twabukora, abantu babwenjoyinga. Kandi omanya social media is funny. Wakora kamwe kakwata, okakora akandi. Sometimes you just do jokingly, konka ekintu nikikwatayo. True. Abantu, "Eh, people, it's nice, it's nice, it's nice, it's nice." Eh, twafuna eky'okukora. So, omu kifo ky'okubyama eizooba ryona, tuguma niturekodinga ebintu, katweshongore. Come on! The Dusk Drive. 104.5 Banyakigezi FM. On the Dusk Drive today, Rachel, at what time should your husband get back home? At 7 p.m. If you're not home, where are you? As a responsible man, at 7 p.m., where are you? 7 p.m. We are supposed to be at home. By the time dinner is 7:30. You, where are you at 7? What kind of dinner, though? Program The Dusk Drive. This is 104.5 Banyakigezi FM. We are your number one favorite station. Otafeerwa aha Tayari West. Nyenda kumanyisa nk'oku naakugambira, kugira ngu turi omu town eya Rwashamaire, niho tusimbire amakanda, neeshangwa omu district eya Ntungamo, omu ishaza erya Kajara, niho erikushangwa, kandi ni town council, ku noogireeba. Kwonka, ku twamazire kugiraho factory nk'ezi, hati nka Coffee Park, hati twatandika kugiramu eshuubi. Ahabw'okuba hegyereire aha, hati nootandika kuringuriza abantu boona, kugira ngu hati neesika abantu baingi, it has increased population, nitureeba ngu egyo neeyeyongyera. So, eby'enkurakurana, abantu baine enguuto, amashanyarazi turiyo nitugyeza kubaheereza, nobu gatakabahikire gye munonga, twine challenge y'amaizi, kwonka nabwo we are trying kugira ngu abantu batunge amaizi, kandi na good governance. So far, nindeeba ngu twineho some factories eziriyo nizidevelopinga around, kubaasa kwija ku employinga abantu baitu b'ekicweka eki. Otafeerwa aha Tayari West. Kweshongoza aha ndiijo, abakye n'abahanga mu ndongo. Ati nyine biha kandi nyine motoka. Egi ni program Saba Saba. Of course, come close, don't pause, just whine and cause commotion. Abacekeze tubashanga omu ndongo, tudigita nabo. Za stage z'omulembe, tuzemereho. Omuziki n'oguhurira ota okwe? Buli Gwakataano, shaaha 4 z'ekiro, egi ni Ndongo Band. Imuka kare, tandika izooba lyawe na program Gogonoka. Right, 100.5 Banyakigezi FM, twongera okukwakiira kandi n'okukutangirira omu program egi eya Gogonoka. Alright, abakwetegura kuza kukora emirimo etali emwe n'emwe, abahingi, oriyo noyetegura kuza omu musiri gwawe, ori owa boda, oriyo noyetegura kuza kuvuga, okubaasa kuba nohitsya obuheereza aha bantu. Omurimo gwona ogu orikukora ninkwendeza ebirungi byonka, ninkugira ngu ogonoke, oyenanuure, oruge omu kitanda, obaase kuba nooza kukora. Of course nibagira ngu owaafa naagenda, amaguru tigamugaya, nabwekyo gyezaho oreke obaase kuba noogira eki wayekorera omuri akasheeshe. Noomanya baingi nagenda aremwa kugira eki yakora, aha muheru gwa byona orayagira ati, "Entaasya ekabura," ati, "Akasente kakabura." Otandika kwetomboita, kandi okimanye ngu okwetomboita tikurimu magoba. Ekihango munonga, generation yaitu ei turimu, ey'orunyetanyeto n'ebindi byona, nibajooga emirimo. Yeah, actually. N'obu rwakuba 1000, nyabuneka barukuha iraizi, because waguma omu ka ositami nabwo torarukure. Gyebale iwe owaimukire kandi naiwe otakaimukire, nitukugira ngu ruga omu kitanda, oze aha murimo gwawe, oze kuchapa kazi na bidii. Imuka kare, tandika izooba lyawe na program Gogonoka. 100.5, rukundo egumeho. Otafeerwa aha Tayari West. Mashweko, leka nkusomere ebaruha ya Paulo ei yahandikiire Abarooma. Tutyo nituronda omuntu orikutambuza omu kyaro orugambo areebe abuzire. Paulo yahandiika ebaruha ei yagihandiikire Abarooma. Iwe waija waza kuginsomera? Eki nikihandiikirwe manya Mashweko. Nyowe ndi Omurooma. Teeka, teeka. Baitu mushaija we, k'okutwaize mpora mpora. Kyau. Nandiyo ninza kuruga ha zaaro naho. Muriyo nimuza kuntsiga? Ai bambai, bambai. Nakutwara ekicweka eki nanakisa. Hati shi abaana aba, ndeme kutaaha obugyenyi ngu ni. Tiwantandikira eshaaha zaaba 3. Oriyo notega, notega amayiro y'itaka. Ori aha notega, horiyo, mbwenu, kale mpa sente zangye. Manya esente empiiha tindi kuzikuheereza. Nangwa ninguza akasente. Mukyara! Toora, toore. Obwo embeba naaba namazire kubutamu twaruheereza embeba. Haza otabure muno otwizi kuba waatamu otwizi tukye bukafungukamu. Naitwe mureka kutujooga, naitwe turi abantu. Nanye ninguza ebyangye, ninguza ebyangye kufuna ki? Kufuna sente. Twahendera. Omwana wangye kanakigira kwonka kosha. Abaana bangye nibaza kurya ki maama? Twabura kare. The Late Chat from 9 to midnight. Okay, a very good evening, dear listeners. You're listening to 104.5 Reggae FM. My name is Pretty Zero, crafted from World Class. Your sassy and classy presenter, I welcome you aboard. You can also welcome the people aboard. You can send your night greetings. You can request for a genre that you would like to listen to. And of course, we shall be together till we get ourselves into a pure moment of the next day. That will be out, guys. The singles, the people that have broken up, the postpones, yes, it is sad, but it happens. Always here for you. We love it to Thursday, 9 p.m. till midnight. And of course, we cruise with Enjoy, dedicating, entertaining till we are out of here. This is 104.5 Panyakigezi FM. We are your number one favorite station. Mukyara. Wangi mwami. Akahoho akararuga okwe kukaransonasona ngu nyije nabe naiwe. Hey, hati turakozesa sabuni za Wonders. It is. Okyali ha Tayari West, iraka lyaitu omurungi akurora, nitukutangirra kandi nitukyagenda mu maiso n'okuba nitukuhikyaho enyikara enyakuroho habw'okufa okw'omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana, owaikaire ali mukama wa Tooro, anyakufiire akairirizi k'ijo, kandi na hati nitukyakuhikyaho amakuru agakwatagaine n'ensonga ezo. Obu nitukwoleka ebicweka ebitali bimu na bimu, nk'oku abantu basaaliirwe, nk'oku emikoro negenda kuba nekorwa ey'okuziika omukama anyakutuulize, hamu n'ebindi bingi ebyetororeireho aho. Nahabweki tukyagenda mu maiso n'okuba nitubikuhikyaho, kandi ndi Pleasure Ajuna Araali, omuheereza waawe anyakwina akasumi kanu. Nitugenda okuba nitukwoleka bingi, kandi tukuteekaniriize okukwoleka nk'oku abantu ba Tooro batungire amakuru g'okufa kw'omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana, nk'oku gabasangire. Buli muntu agatungire okwe, abamu bagamba bagatungire ha mikutu eya internet, abandi bagatungire okuruga hali bataahi baabo. Abaikaire nibabateerra amasimu, bali Kampala, bali aheeru ya Uganda, bali mu bicweka eby'embaganiza, abandi bagatungire butereevu okuruga ha mukutu ogunyakuhandiikirwe omuhikirwa w'obukama bwa Tooro, arumanyirwe nka Calvin Armstrong Akiiki, anyakutaire obutumwa ha mukutu ogwa social media, nayolekera kimu nk'oku omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi IV atuulize, hamu n'omukutu ogwa Tooro nagwo gwolekere nk'oku bagenzere mu maiso n'okuba nibarangirra okufa kw'Omukama. Kasumi kanu, leka tukwoleke nk'oku abantu ba Tooro bo batwaire amakuru ekiro nambere barangiririire ngu Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi IV afiire. Twena, twena tulemere. Abaire muno nganjani yaitu. Then abaire nasagika muno omupiira. Then omupiira gw'enganda akaba ali naitwe muno ha kizaaniro. Mpuliire obusaasi bw'amaani na bagenzi bange Abatooro n'Abatoorokati. Tuli mu busaasi bw'amaani kwihwaho Omukama waitu. Nitumwenda muno, nitumugonza. Abaire fan wa tiimu wa Arsenal. Akaire nahagira Arsenal muno, muno, muno. Nituhurra kusaasa kw'amaani. Kandi nanye nyine obusaasi mu mutima habw'Omukama waitu. Kandi tubaire nituteekaniza empango, kyonka Mukama nukwo agondeze. N'abantu ba Tooro na Uganda n'ensi yoona okutwarra hamu, itwe nk'Obukama bwa Tooro tutiirwe ibumbakanwa. Omukama aturugireho tutakyetegekere. Agenzere omu bwire obu tubaire nitumwetaagira muno. Ningonza okuhikya okuganyira kwange hali Omujwera, maama w'Omukama, Best, habwokuba omwana onu akamwiha ali muto. Otu ni Oyo. Bojo ni Oyo. Bojo ni Oyo. Tusaaliirwe muno Okaali obu tukihuliire ngu atuulize. Tukihuliire mu ngambo, baitu twamanya obundi bisuba. Hati nka nyowe kinsaaliize muno, habwokuba Amooti atugenzereho. Mu by'amazima, nyowe ngumire ha social media, nindora nintekereza bisuba, nagya ha TikTok, nasanga bisuba, naga, "Ii, kinu tikikusobora kubaho." Baitu naguma habw'ensonga omusaija abaire, tubaire tuli mu mpaka z'amasaza, titukumuroraho, n'empango ebaire eri mu kugya kuhika, titukumuroraho, nitumanya muceke. Baitu amazima agali, Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi IV atwihirweho, Ruhanga nukwo agondeze. Humura, humura, humura baba, humura muzaire. Humura baba, bojo, ohumule. Humura. Omukama atuulize, Nyamuhanga. Bojo Omukama atuulize, bojo. Tukole ki? We, kuli mutaire to. Bojo Omukama atuulize, Nyamuhanga. Bojo Omukama atuulize. Omukama atuulize wa Tooro, bojo. Rundi ezindi zoona, nk'emirwa n'engeso okubitwaza mu Bukama bwa Tooro, nitwija kubimanyisibwa Omusuuga Mukuru orw'Ababiito. Kandi itwe Abatooro n'Abatoorokati omu kasumi kanu twatandika okugaragara. Kandi okugaragara oku, nk'engeso n'emirwa eya Tooro, nitwija kumara ebiro mwenda omuguta gwa Rukirabasaija obu araamara kuguhikya hanu omu Bukama bwe bunu obwa Tooro. Na habw'ensonga egi, rundi habw'omulingo ogu, ago nigo amakuru aga tusobora kubamanyisa mu kasumi kanu. Kyonka tuli hansi y'ekiinamirro. Abatooro n'Abatoorokati twijwire obusaasi, twijwire obujune, twijwire okutuntura habwa Rukirabasaija okwiha omukono omu ngabo akasumi aka bwangu bwangu aka tubaire tutakunihira. Kandi kiro kinu tutungire ekyekango ky'amaani. Tooro yoona eri mu kiinamirro. Tooro iguru libundaire, kandi Tooro amata gaatikire. Rukirabasaija Omukama Dokita Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi IV, Omukama wa Tooro, aihire omukono omu ngabo. Nikimanyisa ngu kasumi kanu ekikaali kikingire. Empango zijumikire, amahango gajumikire, engaije zijumikire. Nikimanyisa Tooro mikungo, mpamo, kusaasa n'okusaalirwa. Buli nju yoona mpamo, kandi Tooro tibuli businge. Mbere tukubaliza Rukirabasaija Omukama atuulize. Abantu nibasaasa, nibahyema ngu habwaki tutamanyire, habwaki tutamanyisiibwe. Kyamazima, Rukirabasaija Omukama obu asaasa, tibakirangaaniza, tibakiteeka ha mbeho, tibabiteeka mu makuru ngu Omukama asaasire. Nangwa, baitu asaasire, kandi akasumi kahikire, yaiha omukono mu ngabo. Abantu nibagamba, "Habwaki omuhikirwa ataturabikiire?" Nangwa, haroho emitwalize ei turabamu omu mirwa n'omu ngeso zaitu ez'ekikaali. Omukama obu atuuza, omuhikirwa rundi musuuga n'abanyamirwa nibo baine obusobozi okumuranga omu butongole. Nitukubaliza Rukirabasaija Omukama amazire okurangirirwa ngu atuulize, aihire omukono mu ngabo. Abantu muhuumule, muteekaane, mugume, habwokuba Rukirabasaija Omukama asigire omugwetwa we. Omu biro mwenda tugya kumara nitugaragara, okumara ebiro mwenda, obu baraaleeta omuguta ngu aija kuhika Tooro, kandi ha bimu ha bikaali bye haija kubaho kimu eki araataaha, kandi abantu tukagaragara, tukasiiba okumara ebiro mwenda, kandi tukateekaniza enteekaniza ey'okutabaaza Rukirabasaija Omukama. Nukwo oku abantu ba Tooro nibooleka obusaalizi bwabo habw'okutuuza okw'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Kandi nk'oku warora, ogu ayasembayo okubaza yaba ali Kaserebe Mukwikwi omu ha magatwa ga Tooro. Kandi na nk'oku wahurra abandi abakuru nibabaza, nibasoborra ngu nibagenda okutaho ebiro mwenda eby'okucura oku babyeta okugaragara. Kandi ekikumanyisa ngu ebyatandika ha kiro kinu nibigenda kuhwa sabiiti ey'erukwija, mu kiro ekya Kyamukaaga sabiiti eri, nukwo osanga eby'okuziika birabaho ha Sande oba ha Baraza ey'ekiro eki. Baitu kandi ekindi, balindiriire okwija kw'omuguta ogwa Omukama, rundi ogu barukweta omuguta, nugwo omutumbi ogw'omugenzi okwija omu bukama bwe obwa Tooro, nukwo basobole okugenda mu maiso n'emikoro endi yoona. Baitu nk'oku warora mu kutandika kwa ebisisani ebi ebitwakwoleka, okutandika busumi obwa ekiro, omu rwebagyo akairirizi, abantu mu rubuga Fort Portal n'ebibuga ebindi ebirukukora obukama obwa Tooro baikaire baine okusaalirwa kwingi hanyuma y'amakuru okubarukaho agarukwoleka ngu Omukama atuulize, Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Tukyagenda mu maiso n'okuba nitukusorolezaayo ebindi, hati omunyamakuru waitu amazire ira okusimba ha kikaali ekya Karuziika mu rubuga Fort Portal, nagenda mu maiso n'okuba narora nk'oku abebembezi n'abantu ba buli kiro, Abatooro n'Abatoorokati, hamu n'abantu abandi abatali Batooro baitu baikaire omu bukama bunu obwa Tooro, nabo nk'oku batungire amakuru ganu ag'okufa rundi ag'okutuuza kw'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Tuliyo muno nka Tayari West, iraka lyaitu, binu byona okubikwoleka, kandi nitukunihiza ngu tokugenda kufeerwa kintu na kimu, habwokuba itwe turoho buli kimu kyona okuba nitukikuleetera aho mbere oli. Esaaha enu tukyagenda mu maiso n'okuba nitukoraho amakuru agandi agatukuteekaniza kukuleetera. Nitugenda okuba nitukwoleka ebyafaayo by'obukama bwa Tooro obumazire hati haihi emyaka nyingi, obwatandikire omu myaka eya 1830, kandi bunyakwebembiirwe abakama 13, habwokuba onu anyakutuulize aikaire ali wa 13, kandi obu turarugaho, nitugenda okuba nitukwoleka hamu na kiki ekikwongeraho hanyuma y'Omukama onu okutuuza. Baitu kali kasumi ak'okusaalirwa omu bicweka byona ebikukora Tooro n'omu masaza goona, Burahya, Bunyangabu, Kibaale, abanyakuli omu rubuga hagati orwa Fort Portal, abanyakuli omu bicweka byona ebya Kitagwenda, Kamwenge, n'ebicweka ebindi mbere obukama bwa Tooro bwikaire nibuhika, abantu basaaliirwe. Oijuke ngu amakuru ganu gaizire hanyuma y'abantu ba Tooro abamu abaikaire baina okusaba n'okweraliikirra, habwokuba emikoro ey'okuteekaniza empaka ez'amasaza ga Tooro ikaire neegenda mu maiso, emipiira neesambibwa, kandi na emikoro endi ey'erukuba neekorwa empango etakabaireho rundi empango etakatomere mu kwezi okwa mwenda buli mwaka, nibabanza okuteekaniza emikoro enu eikaire neegenda mu maiso. Baitu haikaire haroho, nk'oku warora omu ha babalize omu bisisani ebi twakwoleka, okweraliikirra, baikaire nibeekaguza Omukama ka atarukuzookaho, kandi emikoro endi abaire babikaire nibamurora, obu aikaire naija omu mikoro nk'egi, obu baba nibakinguraho abaho, obundi n'obu baba nibazaana emipiira emu abaho, obu aikaire naaba aroho kurungi mu nyikara ye enungi, kandi ayongera abeeraho kimu na mikoro ey'okumalirra rundi finals. Baitu mu busumi bunu bwona, mbere baikaire nibazaanira emizaano enu haihi mbere batandikiire mu kwezi kwa musanju, okwa munaana kunu kwona haihi okurabamu, kiro kinu biro 29, 28, aikaire atakazookereho n'akataito okurora ngu yazookaho n'amaiso, abantu bamuroraho. Ekiikaire nikiyongera kuleetaho kweraliikirra, abantu nibatiina, nibagamba ngu obundi asobora kuba ali muceke, ainemu obwomeezi obutaito, obundi taine maani kurungi, baitu nibasaba, nibamanya ngu obundi asobora okubaho ha mpaka zinu ha kumalirra, baitu tikyasoboka, kandi Omukama yaruga omu bwomeezi bw'ensi enu. Nahabweki, nitugenda okuba nitukumanyisa bingi, emipiira enu erasambibwa emalirizibwe, rundi yagenda kwemerra, habwokuba hati nikiba kimanyisize ngu emikoro yoona ey'obukama bwa Tooro neegenda kwemerra. Nukwo bagende mu maiso n'okukora kimu kyonka eky'okugaragara okumara ebiro mwenda. Ebiro mwenda egi niyo sabiiti emu n'ebiro bibiri. Nikimanyisa ngu hati omu bukama bwa Tooro okugaragara nikyo kigenda mu maiso, kandi kabe kasinge habw'okusanga ngu abaana baikaire bahuumwire bagarukire omuka, baitu habaire nihagenda kubaho okurora ngu bacura, n'amasomero gakora omulingo ogundi ogw'okugaragara, obundi gakinge, abaana bagaruke muka, habw'okufa rundi okutuuza okw'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Baitu habw'ensonga egi kusanga ngu baikaire bali mu ruhuumuro, nabo bali muka, kandi abaingi bali mu kurora na Tayari West, nibarora buli kimu ekirukugenda mu maiso, hanyuma y'okutuuza okwa Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Tukyagenda mu maiso n'okuba nitukuleetera bingi, eki oine kukora nukwo kurora ngu oikara naitwe, kandi omu kasumi akarukwija mu maiso aho, tugenda okuba nitukwoleka abantu amakuru ganu gabakozere gata, nibehurra bata, nyikara ki enyakuroho, obusaasi bwingi omu bicweka byona ebya Tooro na Uganda okutwarra hamu. Kandi haroho n'Abatooro abandi abatali mu Tooro hati, habw'okusanga ngu bali mu bicweka ebya Kampala, bali mu kupakasa, bali Juba, bali Amerika, bali Bungereza, bali Kabale, bali Soroti, Kotido, nabo nibagenda mu maiso byona okubitunga hanu ha Tayari West. Nitugenda okuba nitukuhikirayo iwe mbere otasobora okuhika, byona tugende mu maiso n'okuba nitubikuleetera. Baitu nitukumanyisa ngu ha kasozi aka Karuziika akabaire buli mwaka nikabaho okusemererwa habw'emikoro y'empango, hati busaho kusemererwa na kati. Abantu bali mu burumi bwingi, bali mu kusaalirwa habw'okutuuza okw'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Nitugenda mu maiso n'okuba nitukukorraho n'amakuru agandi. Nitugenda okuba nitukwolekera kimu ebyaikaire naakora mu bwomeezi bwe, amazire kukura naaba ha mikoro etali emu n'emu ey'okurwanisa akagingo k'omunywererro siriimu, ali ha mikoro ey'okurwanisa obworo hamu n'obunaku omu bantu, obu naagenda mu maiso n'okubeekambisa okulima amajaani, omwani n'ebirimwa ebindi, n'okwenyigira mu mirimo eyesobora okubaleetera enkurakurana, kandi hamu n'okubasakira okuruga omu bicweka ebitali bimu na bimu, okuruga omu ihanga lya Uganda hamu n'aheeru, n'okubanywanirra, kubatungira abeebembezi abandi ab'amakama agandi, kandi kitali n'eki, hamu na kuruga mu gavumenti n'abandi abeebembezi, okurora ngu hasobora okubaho okukurakurana. Omukama onu ekindi ekirukumwijukwaho, obwaikaire akyali mu bwomeezi bwe oburungi oburukwesiimisa kandi oburungi, naamanywaho kuba ali omu hali abo abaatembere orusozi orumanyirwe nk'orwa Rwenzori, yagendera kimu ha kasozi akarukusingayo oburaiha ak'orusozi runu orwa Rwenzori, ali omu ha bantu abaabaire basinguzi okurora ngu kinu nibakihikaho, habwokuba baingi tibakikora. Abaingi n'obu balengaho kukatemba akasozi ako, tibamalirra kurungi, tibahikayo mbere barukugenda, baitu we akasobora okuba naakikora. Yatemba ha kasozi kanu, yahikira kimu eruguru ha katungu, kandi yasobora okuba naaba musinguzi. Ebi nibyo bimu hali ebi ebyaikaire naalengaho kukora okwoleka abandi omuhanda ogw'okutoma, kandi kinu akakikora n'ekigendererwa eky'okurora ngu yakurakuraniza eby'oburambuzi omu ihanga lya Uganda, byasobora okuba birungi, byasobora abantu nabo okurora nibeehurramu ekihika, rundi nibeehurramu okugonza okurora ngu nabo baakikora, baatemba ha nsozi nk'ezi ez'eby'oburambuzi, kandi oihireho eki, baagendera kimu n'okuba nibaija Uganda okuba nibarambura ebicweka ebitali bimu na bimu. Ebi nibyo bimu hali ebyo ebyaikaire naakora. Nitugenda okuba nitukwoleka mu bicweka ebitali bimu na bimu ebya Kiijura, Kyenjojo, ebicweka ebya Mwenge, mu bicweka ebya Ntoroko, tukarora n'enyumaho, naahikaho naabazaaho n'abantu banu abarukukora emirimo eyemanyirwe nk'eya, abarukukora emirimo etali emu n'emu eyemanyirwe nk'abakusoha ebyenyanja n'encu omu nyanja eza Ntoroko n'ebicweka ebindi, nabo naagenda mu maiso n'okuba naabahikaho obukya bukya. Nitugenda byona ebi okuba nitubikuleetera ha Tayari West. Omu bisisani ebi orukurora, nibyo bimu omuli ebi ebiikaire biri mu bwomeezi bwe obwaikaire naakura ha isomero, omuka, na ebintu byona ebi aizire naarabamu okuhikya obwaikaire akuzire, kandi naagenda mu maiso n'okuba naakora emirimo ye nk'Omukama wa Tooro, Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana obwaikaire atakatuurize. Tukyagenda mu maiso, webale kuba okyali naitwe ha Tayari West, iraka lyaitu. Nk'oku tukuraganiza, tiimu yaitu eya Fort Portal negenda okuba netuhikyaho ebindi bingi ebiturukugenda okuba nitukuleetera omu kasumi akatali kamu na kamu. N'omunyamakuru waitu ondi Mate Isaac nawe ali mu bicweka ebya Fort Portal, ebya Bunyangabu, kandi tubaire tumazire ira kumukwoleka iwe anyakwikaire naitwe, ali mu bicweka ebya Bunyangabu, Kibiito Town Council, abantu abanyakuli Rubona, Buheesi, abantu abanyakuli Mugusu, abantu abanyakuli aho hoona Burahya County, abanyakuli mu bicweka ebya Kibede, mu bicweka ebya Rubona, nywena, Nyakigumba, hoona nitugenda okuba nituhikayo, tusobole okuba nitukwoleka abantu amakuru ganu nibahurra gabakozere gata, nibatekereza ki ha birukugenda mu maiso eby'amakuru ganu agatali marungi omu bicweka byona. N'orubuga orwa Fort Portal, abantu ba Bukwali, Kagote, abantu abanyakuli mu bicweka ebya Kitumba, abanyakuli mu bicweka ebya Omukabura, abanyakuli mu bicweka ebya Bwamba Road, side za Butebe, hoona oku nitugenda okuba nitukuhikyaho abantu nk'oku bali hati omu busumi bunu obw'okusaalirwa n'okusoberwa habw'okurugwaho okwa Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Abantu abamu amakuru ganu gabakangiire kimu habwokuba abantu abamu baikaire batakimanyire ngu Omukama onu aikaire arwaire. Baitu amazima gali ngu aikaire arwaire kandi najanjabirwa aheeru y'ihanga. Hakutandika n'okwezi okwa munaana kunu, okwezi okwa musanju nikuhwaho, nitugenda mu kwezi kwa munaana, nagambibwa okuba nubwo yatwairwe aheeru y'ihanga okujanjabwa, kandi yaikarayo najanjabwa okurabira kimu mu kwezi kunu kwona haihi okwa munaana, kandi abantu abamu nubwo nibamanya amakuru ago ngu aikaire arwaire. Baitu amazima gali ngu aikaire arwaire kandi nambere yarugira omu bwomeezi bw'ensi enu, abaire najanjabirwa omu ihanga eryo, aheeru y'ihanga. Nahabweki, nk'oku wahurra, nikimanyisa ngu omuguta gwe rundi omutumbi gwe tigukaleserwe mu Uganda. Obu gurahika mu Uganda, nigugenda okuba nigutwarwa hali ha kikaali ekya Karuziika eki eky'orukurora omu rubuga runu orwa Fort Portal, nukwo emikoro endi esobole okuba nehonderaho aho. Nitugenda byona okuba nitubikwata kurungi muno, tubikuleetere obyerorre nibigenda mu maiso hanu ha Tayari West. Nahabweki kusaalirwa kukyali kwingi muno. Abantu ha mikutu ey'eby'empulizigana etali emu n'emu eya social media nibakyagenda mu maiso n'okuba nibooleka obujune, kusaalirwa kwingi habwa eki ekinyakubaireho, kandi nibagenda mu maiso n'okuba nibateekayo obukwenda bwabo obw'okuganyira abantu ba Tooro hamu n'Obukama obwa Tooro, kurora ngu baraba mu bwire bunu obw'okusaasa n'okusoberwa. Kandi nitukyongera kumanyisa ngu Calvin Armstrong Rwomiire Akiiki, onu nuwe omuhikirwa w'Obukama bwa Tooro, asoboire okuba ha saaha 11 ezinyakuhingwire narangirra amakuru ganu, kandi omujwerwa arumanyirwe nka Best Kemigisa, maama rundi abaire ali nyina wa omugenzi Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana, nawe ali omu abanyakwolekere okusaalirwa kwe okw'amaani muno okwingi habw'okufa rundi habw'okutuuza okwa Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Oijuke ngu omukyara onu Best Kemigisa, abaana banu aikaire aine babiri, ab'omugenzi yamusigiire, ou barukweta Omukama Matthew Olimi Kaboyo, akamusigira abaana babiri, mbere hali Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana, hamu na Princess Batebe Komuntale Ruth, kandi hati baikaire bali babiri, omu aikaire asigaireho nk'Omukama, baitu kandi hati Omukama yatuuza, nikimanyisa ngu omwijukuru ou batugambiire ngu aroho, obu baramara kumutwanjurra ebyafaayo bye n'ebikumukwataho, nubwo naagenda okuba naikarra ha kitebe kya ise, Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Baitu nikimanyisa ngu makuru g'obujune bwingi hali omujwerwa akafeerwa iba, kandi yasigara n'abaana babiri banu enfuuzi, hati omu nawe yatwarwa, yasigaza omwisiki omu, Princess Komuntale Ruth Batebe, hati kandi n'omwijukuru ogu owagambirweho, obu araaba nawe atairwe ha kitebe, nagenda okuba nagenda ha kitebe ekya ise, Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Nukwo oku, Tayari West iraka lyaitu, webale kuba oli naitwe, nitukyagenda mu maiso n'okuba nitukuleetera bingi, kandi niturora twagenda mu maiso, edakiika hasigara nka 11 kuhika saa 5 eza nyenkyakara, okyali naitwe, ndi Pleasure Ajuna Alaali, arukuhikyaho enteekaniza enu ey'okuguma nitukwoleka ebirukugenda mu maiso hali okufa rundi okutuuza okw'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Obwe nitukyagenda mu maiso n'okuba nitukuleetera bingi. Abantu abanyakuli aheeru y'Obukama obwa Tooro nabo baine engeri ei bagenzere mu maiso n'okuba nibatungamu amakuru ganu, kandi nitugenda kuba nitukuleetera bo bagakwasire bata, bagaihire nkaha, kandi nikimanyisa ki hali bo. Ebi byona nitugenda okuba nitubikwongera okuba noobirora hanu ha Tayari West. Abantu baingi baikaire nibagonza muno Omukama onu, Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana, habwokuba aikaire akyali muto, kandi n'obwomeezi bwe, ambere yatandikiire okuba ha ngoma egi, abantu bakamugonza. Okurora omwana omuto ali Mukama, abamu nibamwijuka, tubaire nituhurra abantu abamu abamweroliire n'amaiso hali ha kizaaniro Kololo. Abantu haroho emikoro nibaha speech rundi nibahayo embazo zaabo, baitu kandi uwe nk'omwana omuto naajwaha, naahurra abijwahire, naagonza babanze bamwiheho, bagire mbere bamutwara, bamubuzabuze. Emikoro etali emu n'emu eyabahoga bwire obu ali n'emyaka 3, 4, 5, 6, uwe yayendaga kuba naazaana na bataahi be, eby'okumanya ngu Mukama atabimanyire, naagonza okuba naasemererwa rundi naahurra naayegonza na bataahi be. Ebi byona baikaire abamu nibabitebya nkooku baabibaine, abasoboire okuba nibabaho ha bizaaniro, ha mikoro ey'embaganiza ey'etali emu n'emu, mbere Omukama onu yabaga naagenda mu maiso n'okuba naaba ha mikoro. Baitu nambere yatuuliza, abaire ali muntu mukuru w'emyaka 34, kandi aikaire emikoro naagibaho kurungi muno nk'abantu bandi boona, nk'omwebembezi anyakuli omu kiti kye. Abantu naagenda mu maiso n'okuba naabahikyaho ebi ebisemeriire kuba nibibahikaho kuruga omu kanwa ke. Nahabweki hati abantu boona baliyo nibagenda mu maiso, buli muntu kuha okubaza kwe. Aikaire ali muntu arukuhika mu bantu n'obu aikaire ali Mukama, habwokuba kakuba okugenda kubaza kurungi omu bicweka ebya Tooro, abantu abaingi baikaire bamazire okumuroraho n'amaiso, aikaire naagenda omu bicweka kukurakuraniza eby'oburambuzi, eby'obulimi n'obuliisa, emikoro aikaire naayebeeraho, emipiira nk'egi, abantu baikaire nibamwerorra, nahabweki aikaire ali muntu ow'arukuhika mu bantu, abantu abaingi basoboire kuba nibamwerorraho n'amaiso, hatali okusigara nibamurora ha TV, rundi mu bisisani, rundi omu butambi bwa vidiyo. Aikaire ali muntu arukuhika ha bantu be, omu bicweka ebya Kibiito, Rubona, Mugusu, Bunyangabu yoona egi, kugendera kimu Rwimi, okugendera kimu oku munda mu bicweka ebya Buheesi, aikaire ebicweka ebi naabihikiramu kimu. Abantu ba Mwegenyu, Nyamiseke, hoona oku aikaire naahikirayo kimu, abantu ba Ruteete, kugendera kimu Kiko Town Council, oku hoona aikaire naahikirayo kimu, mu bicweka byona eby'abantu abaikaire naayebembera ab'Obukama bwa Tooro. Nahabweki ebi nibyo byona ebi tuliyo nitugenda mu maiso n'okuba nitusorooza, kandi nitugenda okuba nitubikuleetera. Eki oine kukora nukwo kurora ngu oikara naitwe ha Tayari West, iraka lyaitu, obu nitukuleetera ebikwatagaine n'obwomeezi obw'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana, arwikaire ali Mukama wa Tooro anyakutuulize. Nahabweki amakuru ago, tukyagenda mu maiso n'okuba nitugateekaniza kurungi, tusobole okuba nitugakuleetera mu kasumi akarukuhonderaho. Esaaha enu nitugenda okuba nitwongera okuhuumuzaamu kataito, tusobole okuba nitugaruka omu maiso aho n'ebindi bingi ebi tukwiniire ha nsonga egi. Leka tukuhuumuzemu kataito, tugaruka, otaruga Tayari West. Mukyara. Wangi mwami. Akahooho akararuga okwe kukaransonasona ngu nyije nabe naiwe. Ei, hati turakozesa sabuni za Wonders. It is okay, ndebire wanyirira n'abaana batakyeyagura. Ka mbanjurire esabuni za Wonders ezirimu ebirungo by'omuhendo, okuhuumura gye, n'okukuhwera okumaraho oburwaire bw'omubiri, okananuka, okanyirira. Aba Wonders baine Wonders Medicated Soap, nerwanisa obukooko aha mubiri. Baine Wonders Herbal Soap, eby'okweyaguza orugusyo, wacha wewe. Baine Wonders Baby Soap, egi neerinda gye emibiri y'abaana egikwata mememe. Aba Wonders baine Wonders Black Soap, okucenca oburofa bw'omu mubiri, okasigara orabobeera. Aba hoteri na guest houses, mutwarire abagyenyi banyu Wonders Guest Soap, eine akahooho karungi. Esabuuni za Wonders ziri omu maduuka goona omu ihanga, omu retail na wholesale. Zikakakasibwa na UNBS ab'eby'omutindo. Abarikwenda omu bwingi, teera esimu 0383 333 555. Gura hati. Wonders. Always wonderful. Nakigigwa! Eyo ye Lili Pazo Festival! Avuna bwe yasuze mu magulu, ng'omukiwatu bwe kinyumirwa omukiri. Abanyabuzaale n'abanyamukago, muko wamwe wuuno anguze, n'omwana w'omuka, Platinum. Kimanja, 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 ekitalya mmere kibeera kimanja. Mu University Inn e Mbarara, nga 5 September 2026. Okuyingira okugenda kuba mutwalo, VIP 20,000, Gold 50,000, ate Platinum ya kakadde. Eminyeto gy'Abanyankole gyona gyona, abayimbi b'omuka, ayi bambe, ayi bambe. Mujaba w'ekitiri bita, Lili Pazo Lunabe okuba w'eshongororo. Kati ngambe teri kulanga kulala, University Inn e Mbarara, nga 5 September 2026, ye Lili Pazo Festival. It's happy time. Chobelo. Bathing time. Chobelo. Bulira bulungi. I feel so nice. Sing cho, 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 cho. Chobelo. Again. Cho, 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 cho. Chobelo. Ono ye Kyogero waffe, kafulu mu kujjanjaba endwadde ez'ensusu zonna mu bato n'abakulu. Gamba ng'embalabe, obuwere, ebiguuna. Kyogero Herbal Soap ne Kyogero Herbal Jelly biri mu size ez'enjawulo, ennene n'entono. Bisangibwa mu maduuka gonna mu ggwanga. Kyogero ly'essuubi ly'ensusu zaffe. Start something new, something uplifting, something so effortless and golden. A thirst-quenching burst of sweetness and malty flavor, so rich and full of memories. It's 100% taste, zero alcohol. Try it. Savor it. Feel it elevate every moment. Sip after sip, gulp after gulp. After all, life's about turning ordinary thrills into golden chills. Start something malty with the new Evervess Malt Apple and Pineapple. Try the burst of sweetness and malty flavor. It's 100% taste, zero alcohol. Available in a shop or supermarket near you. Evervess Malt. Make every moment golden. Evervess Malt is from the makers of Pepsi Cola in Uganda. Akijigwa! Eyo ye Lili Pazo Festival! Yasika avuna bwe yasuze mu magulu, ng'omukiwatu bwe kinyumirwa omukiri. Abanyabuzaale n'abanyamukago, muko wamwe wuuno anguse, n'omwana w'omuka, Platinum. Kimanja, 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 ekitalya mmere kibeera kimanja. Mu University Inn e Mbarara, nga 5 September 2026. Okuyingira okugenda kuba mutwalo, VIP 20,000, Gold 500,000, ate Platinum ya kakadde. Eminyeto gy'Abanyankole gyona gyona, abayimbi b'omuka, ayi bambe, ayi bambe. Mujaba w'ekitiri bita, Lili Pazo Lunabe okuba w'eshongororo. Kati ngambe teri kulanga kulala, University Inn e Mbarara, nga 5 September 2026, ye Lili Pazo Festival. Weyita, emmere ogireese naye nga siraba ku Waaka. Aka Waaka kali wano. Teweerabira, leeta bubiri. Sumulula buli alina akacupa. Ekyokunywa kikwongera amaani. Okinywa kufunamu enjawulo. Kiri ku mutindo w'amanywamu eyo. Kalimu ebirungo bakalunga. Entangawuzi bagiteekamu eri omwo. Omubisi gw'enjuki nagwo gusanga omwo. Kagaba waaka, kanyweko n'owulira. Waaka Kombucha Drink kye kyokunywa ekisinga byonna, era nga kikolebwa kampani y'Ekyama Enterprises Limited. Kati ggwe akyetaaze, tufunire ku nnamba z'essimu zino wammanga, 0701 734 391 oba 0783 10 38 16. Waaka Kombucha Drink gw'oba onywa yekka. Otafeerwa aha Tayari West. Ninyenda kumanyisa, nk'oku naakugambira, kugira ngu turi omu tauni eya Rwashamaire, niho tusimbire amakanda, neeshangwa omu disiturikiti eya Ntungamo, omu ishaza erya Kajara, niho erikushangwa, kandi ni town council, nk'oku oriyo noogireeba. Kwonka ku twamazire kugiraho fakitore nk'ezi, hati nka Coffee Park, hati twatandika kugiramu eshuubi. Ahabw'okuba heegyereire aha, hati nootandika kuringuriza abantu boona, ahabw'okugira ngu hati eriyo neesika abantu baingi, it has increased population, nitureeba ngu eriyo neeyeyongyera. So, eby'enkurakurana, abantu baine enguuto, amashanyarazi turiyo nitugyezaho kubaheereza, n'obu gaba gatakabahikire gye munonga. Twine challenge y'amaizi, kwonka nabwo we are trying kugira ngu abantu batunge amaizi, kandi na good governance. So far, nindeeba ngu twineho some factories eziriyo nizideveloping around, kubaasa kwija kuemployinga abantu baitu b'ekicweka eki. Weekend egi aha Tayari West. Obu twabaire Covid, turi omuka, tutaine ekyokukora, tutakukora, tutakutambura. So, tukaba tutakwenda kuba embura mukoro. I know. So, twagira ngu, "Noomanya eki turaakore? Ka tutandike kwihayihayo obuntu." Of course, some music ideas niinye naabaire nzireeta. Yeah, and she knows I love music, and so nkatandika kukora bwa covers. Miming, no, even the covers, tukumiminga, tukora actual covers. Of course, because Covid, tukaba twine ekyokukora ky'amaani, tukaba turi omuka, na then tugenda tukora bwa video. Tube nitubupostinga, twabukora. Abantu babuenjoyinga. Kandi social media is funny. Wakora kamwe kakwata, okakora akandi. Sometimes you just do jokingly, kwonka ekintu nikikwatayo. True. Abantu, "Eh, it's nice, it's nice, it's nice, it's nice." Eh, twafuna ekyokukora. So, omu kifo ky'okubyama eizooba ryona, tuguma niturecordinga ebintu, katweshongore. Nitukwanjurira omutebeekanisa musya owa puroguraamu Torch hamwe n'eshaaha nsya ezi eraabe neekorerwaho. Ebitiiso bisya by'omutaano kandi n'ekigaaniiro ky'amaani nka buriijo aha Tayari West Television, obwe orikutunga eiraka risya. Okutandika n'Okwamwenda nitwija kugira omushuganisa wa puroguraamu eya Torch. Puroguraamu Torch. Torch nitugimurisya kandi tuhweza omu bintu bingi ebirimu eby'obwegyese, eby'entunguuka, emibeereho y'abantu, eminyeeto, sayansa na karimagyezi, eby'obwebembezi. Nituba twine abahangu baingi abakugukire gye okumurika gye tooki ekahika aha ki orikwenda. Okutandika n'okwezi kwa 9, shaaha 3 z'ekiro mpaka shaaha 5, puroguraamu yaawe nyamurungi Torch neija kuba neekuhikibwaho nyowe, omuheereza waawe, Naboth Fisher. Puroguraamu Torch. Okiri aha Tayari West, iraka lyaitu, nitwongera okuba nitukutwara mu maiso na ebikwatagaine n'okutuuza okw'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana, kandi tukyagenda mu maiso n'okuba nitukuleetera bingi ebikwatagaine n'okutuuza kwe. Kandi amakuru tukyaine maingi ag'okuba nitukoraho, nitugakuleetera obu oli hamu naitwe ha Tayari West. Ndi nkyali Pleasure Ajuna Araali n'amakuru agatali gamu na gamu. Nitugenda okuba nitukwongerayo omu bintu ebindi, baitu nitukumanyisa ngu Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana agumiibwe ngu afiire rundi atuulize ha saaha 3 eza rwebagyo, obu omuhikirwa w'Obukama obwa Tooro, Calvin Rwomiire Akiiki, naarangirra amakuru ganu. Kandi hati ekirukukurataho nukwo kurora ngu habaho enteekaniza ez'okurora ngu habaho kuleeta omuguta gw'omugenzi rundi omutumbi ogw'omugenzi ha kikaali ekya Karuziika. Baitu ekiroho kiri ngu Obukama bwa Tooro burangiriire nkooku nihagenda kubaho ebiro mwenda eby'okucura rundi okugaragara habw'okutuuza okwa Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Kandi tutungire amakuru n'okumanyisibwa ngu ha saaha 5 eza nyenkyakara, saaha zinu nkooku orukurora, ha saaha yaawe ziri saaha 5 n'edakiika nka 5, tutungire okumanyisibwa ngu ha saaha zinu 5 nihagenda okubaho okukingura ekikaali ekya Karuziika, abantu abagaragwa, abantu ba Tooro, emyenda ya Tooro, hamu n'abantu boona basobole okuba nibahika omu kikaali aho, okutandika okugaragara kwabo, habw'okutuuza okw'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana, kandi ab'ebyokwerinda baroho omu bwingi, omu bwijwire, okurora ngu tihabaho nyikara yoona eyetalibaniza emikoro enu, kandi nukwo ekirahonderaho abantu bagende mu maiso n'ebiro mwenda eby'okugaragara, nukwo hateekanizibwe emikoro ey'okuziika omuguta gw'omugenzi Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Byona ha Tayari West nitugenda okuba nitubikwoleka, kandi nk'oku tusangirwe nitukwoleka. Leka iwe noosobora okuba nubwo watweteranizaaho kasumi kanu, leka tusobole okuba nitukwongera okwoleka ebyafaayo eby'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana, kandi obu turarugaho, tugenda okuba nitukwoleka n'oku abantu batandikire okuba nibacura rundi nibagaragara habw'okutuuza okw'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Baitu nitwongera kukumanyisa ngu abanyamakuru baitu baliyo nibagenda mu maiso n'okuba nibahika omu bicweka ebya Fort Portal, omu kikaali ekya Karuziika, haho omu rubuga, okusobora okuba nibatuhikya buli kimu ekiraaba nikigenda mu maiso ha bintu binu ebikwatagaine n'okuziika hamu n'okutuuza okw'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Leka tukwoleke bimu ha byafaayo bye, nk'oku yagenzere ha ngoma na kuhikya akasumi akiyaruga omu bwomeezi bw'ensi. Rukirabasaija Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi wa kana, orikumanywa nka King Oyo, akazaarwa aha biro 16 eby'okwezi kwa kana omu mwaka ogwa 1992, kandi niwe Mukama wa Tooro erikushangwa omu Uganda. Ogu ni mutabani w'Omukama Patrick David Matthew Kaboyo Rwamuhokya, Olimi wa kashatu, ahamwe na Omugo Best Kemigisa. Omwaka gwa 1995, Oyo akaza aha ntebe, yaaba omwebembezi wa 13 ow'Obukama bwa Tooro, obwabaire bwine emyaka 180, kandi eki kikareetera King Oyo okuba omwebembezi muto omu nsi yoona aha myaka 3. Okufa kwa ishe, King Kaboyo, omu mwaka gwa 1995, kikamanyisa ngu Oyo aine kuza aha bwebembezi n'obu yaabaire akiri muto. Aha shaaha 8 ez'ekiro, aha biro 12 by'okwezi kwa mwenda, omwaka ogwa 1995, esande emwe bwanyima y'okuziikwa kwa ishe, emigyenzo ekakorwa ey'okugira ngu babaase kureeba ngu yaaza aha bwebembezi. Rukidi wa kana akaba omwebembezi muto omu byafaayo eby'obukama obw'ensikirano aha myaka 3 ey'obukuru. Emigyenzo etari emwe n'emwe ekakorwa, kandi omuri eki hakabamu na n'ebigyezo ebirimu okugira ngu Omusunga, ogu niwe arikwebembera the royal clan, akeeta baaruhanga baabo okugira ngu babaase kwita omwana ogu, yaaba atari w'ekika eky'ab'obukama. Bwanyima y'okuhika ekigyezo, Rukidi wa kana akaikirizibwa okuteera ahari Nyarebe, kandi egi n'engoma ey'omu bukama. Aha shaaha 10 ez'ekiro, Rukidi wa kana akatiibwa aha ntebe ahagati y'abantu ababaire baine amashemererwa n'okujaguza, batyo baataaha omuri Karuziika Palace aha kyaro Nyamunyaka nk'omwebembezi musya ow'Obukama bwa Tooro. Bwanyima y'okuza aha ntebe, ogu bakamuheereza ekyokurya kye ky'okubanza nk'Omukama wa Tooro, kandi aba bakamuheereza oburo, ahabw'okugira ngu eki nikyo kyokurya kikuru omuri Tooro. Nk'omwana, ogu oihireho emirimo ye ey'obukama, Rukidi wa kana akaza aha ishomero, kandi ogu akaikirizibwa kumara obwire na banywani be. Abantu bashatu abaatairweho okureeberera obukama obwo Rukidi wa kana arikukura, okumanya emirimo ye, aba bakatandika kukora okugira ngu Oyo abaase kuruga omu bwana na n'omu bunyeeto, reero bamukwase obukama omu butongore. Aha bwire obu yaateereibwe aha ntebe, abantu abaakwasiibwe omurimo ogw'okureeba ngu nibamukuza mpaka ahikire obu araatandike kweshariramu, bakaba barimu Queen Mother Best Kemigisa, Princess Elizabeth Bagaya, Prince James Desmond Mugenyi, ahamwe na Purezidenti Museveni. Baitu okumuheereza obukama tikiramuremeise okuza omu mashomero, kandi ogu akaba aza omu mashomero ag'abantu buntu, kandi ogu akaba atuura aine ab'okumukuuma obwire bwona. Rukidi wa kana akamara emyaka ebiri omuri London, ahu yaashomeire emyaka ye ey'okubanza, kandi ku yaagarukire omu ihanga erya Uganda, akaza omu mashomero agarimu Aga Khan Primary School omuri Kampala. Na bwanyima akagumizamu atyo, yaaza Kampala International School omu Uganda, ahu yaabaire naashoma amashomo gatari gamwe na gamwe, agarimu ebya art, music, ebibaro, ahamwe na n'okuziha omu maizi. Na bwanyima akaza kushoma diguri ye ey'eby'obushuubuzi, nari shi Business Management, okuruga omu itendekyero erya Winchester University erikushangwa omuri United Kingdom. Omu kwezi kwa ikumi, omu mwaka gwa 2013, aherizeyo emyaka eshatu, Rukidi wa kana akabaasa kutunga Bachelor's degree okuruga omu itendekyero eri. King Oyo Kabamba Iguru abaire omwebembezi okumara emyaka 31, kandi aha n'ahu yaagiire aine emyaka 3. Bimwe aha bintu ebi aizire naakora, nainga shi ebi arikwijukiraho, n'okugira ngu abaire naafayo munonga aha by'enshonga ez'eby'oburambuzi omuri Fort Portal ahamwe na n'eihanga ryona. King Oyo naamanywa munonga ahabw'okugira ngu akafayo kuhiga eminyeeto, okugira ngu bafeyo kukunda Obukama bwa Tooro, kandi babaase kujanjaaza engiri ey'Obukama bwa Tooro omu nsi yoona. King Oyo akatooranwa omu bantu bamwe okugira ngu abaase kwebembera ehururu ey'okurwanisa oburwaire obwa siriimu, na n'okugira ngu gwaza kuba omwaka gwa 2030, eminyeeto yaaba yaamanyire oku baine kuburwanisa, na n'ababwine baamanyire oku baine kutuura nabwo. King Oyo akaija naakwatanisa n'ebitongore ebitari bimwe na bimwe okugira ngu babaase kutaho orusiisira rw'eby'amagara, kugira ngu abantu babaase kukyeberwa oburwaire nka kansa, okutunga okushemezibwa oburwaire butari bumwe na bumwe, okukyeberwa endwara zitari zimwe na zimwe, ahamwe n'ebindi. King Oyo akeebemberaho ehururu zitari zimwe na zimwe, omuri ezi harimu okureeba ngu baagaruzaho eby'obuhangwa, na munonga aha mugyera ogwa Mpanga. Oteireho na n'okureeberera eby'obuhangwa, ahabw'okugira ngu ekyanga kya Tooro kiri omu mwanya ogurimu eby'oburambuzi bingi. King Oyo omu byafaayo ebindi ebikumwijukwaho n'okugira ngu akaza omu hururu ey'okuyambaho abantu okugira ngu beejumbire omu buhingi obw'omurembe, na bwanyima babaase kutunga ebyokurya ahamwe na n'esente, kikyendeeze okushabiiriza na n'obworo omu bantu. King Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi wa kana, obaire ari omukama wa Tooro, akeejumbira omu hururu zitari zimwe na zimwe ezirimu okureeba ngu abantu baamanya amagara gaabo oku gari, ahamwe na n'okureeba ngu abantu baafayo kumanya emicwe na n'emitwarize ey'obuhangwa bwabo. Okyali ha Tayari West iraka lyaitu, nitugenda mu maiso n'okuba nitukuhikyaho ebikwatagaine n'okuhuumura rundi okutuuza okw'Omukama wa Tooro Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana, kandi amakuru tukwiniire maingi agakwatagaine n'obwomeezi bwe n'emikoro eyerukugenda mu maiso okuba neeteekanizibwa. Ebi bibaire byafaayo bye nk'oku yatandikire ali mwana muto okuhikya obu yaruga mu bwomeezi bw'ensi enu ha myaka 34 ey'obukuru, kandi saaha zinu nitugenda okuba nitukweyongerayo okuba nitukutwara omu bicweka ebindi, amakuru nigo gamu. Tukwiniire Katikkiro ow'Obukama obwa Buganda rundi Obwakabaka bwa Buganda, arumanyirwe nka Charles Peter Mayiga, arugireyo kuba nasoborra nk'oku barukusindika obukwenda obw'okusaasira n'okuganyira abantu ba Tooro hamu n'Obukama bwa Tooro habw'okurugwaho okw'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Leka tukwoleke obukwenda obu okuruga hali Katikkiro wa Buganda, Charles Peter Mayiga. Era oluvannyuma katono yantuusizzaako amawulire gano ag'ennaku era ag'entiisa. Era nange mangu ago amawulire nagatuusizza ku Ssaabasajja Kabaka, era n'anakuwala nnyo, n'asaasira nnyo ab'olulyo olulangira mu Tooro, n'abantu ba Tooro bonna. Omukama Oyo abadde akyali muto, kubanga yazaalibwa mu 1992, era Tooro yonna ebadde emulinamu essuubi ddene, naye ne Uganda okutwaliza awamu. Nga bwe mumanyi, Tooro ne Buganda zitambulira wamu okuviira ddala ku ntandikwa y'Obukama bw'e Tooro, awo nga mu 1830. Era abalangira bangi n'abambejja b'e Tooro bakuziddwa bakabaka ba Buganda. N'Omukama Oyo Nyimba bwe yatuuzibwa ku Bukama bw'e Tooro, Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi yateekebwawo ng'omu ku bakuza be. Awo nno kunyolwa kungi, tuli wamu ne Tooro. Tusaba abantu b'e Tooro bonna basigale bumu, era enteekateeka zonna ezinaddirira okugenda kw'Omukama, Omuhikirwa ajja kuzitutuusaako. Tusaba Katonda omwoyo gw'Omukama Oyo Nyimba Iguru owookuna agwanirize. The news of the passing of Nuwe ogu Katikkiro Peter Mayiga ow'Obukama obwa Buganda rundi Obwakabaka bwa Buganda abaire ali Bulange Mengo nambere asindikiire obukwenda obw'okuganyira hali abantu ba Tooro hamu n'abantu boona aba Uganda habw'okurugwaho Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana anyakutuulize kiro kya ijo rwebagyo, kandi yayoleka enkwatagana hamu n'akakwate akaroho hagati y'Obukama obwa Buganda hamu n'Obukama obwa Tooro. Yayoleka nk'oku nka Buganda baganyiire muno n'okusaasa okwingi Obukama obwa Tooro, kandi yayoleka nk'oku nibagenda okuba bali hamu nabo omu kasumi kanu ak'okusaasa hamu n'okusaalirwa habw'okutuuza okwa Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Nitugenda okuba nitukwoleka n'amakama agandi, habwokuba tusangirwe tukwolekereho Omuhikirwa w'Obukama obwa Bunyoro Kitara, Andrew Byakutaaga, nawe ayolekere okusaalirwa kwe habw'okurugwaho kw'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru owa kana. Naateeka ha mukutu gwe ogwa social media obukwenda obu, kandi n'obu araaba akozireyo obukwenda obundi, obw'akatambi aka vidiyo, nabwo nitugenda okuba nitubukwoleka, osobole binu byona okuba noobyerorra kurungi. Esaaha enu nitugenda okuba nitugendaho mu bicweka ebya Kyenjojo, oku nambere orukurora ha screen yaawe, omunyamakuru waitu Onesimus ali hamu n'Abatooro, emyenda nibagenda mu maiso n'okusoborra ha nsonga ez'eby'okurugwaho kw'Omukama Dokita Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Onesimus, tuhikyeho ebirukugenda mu maiso hamu n'abantu abo aboine okuruga omu bicweka ebi ebya Kyenjojo. Yebare iwe ariyo naatureeba hanu ya Tayari West Television, nitukusiima munonga. Yebare okutwegaitaho, kandi eshaaha egi turi omu disiturikiti eya Kyenjojo, omu tawuni kanso eya Mabira. Oku niho turiyo nituza kugaaniira n'abantu ahabw'amakuru mabi agu tutungire, ag'okutuuza kw'Omukama owa Tooro, kandi nitwenda tugaaniireho na n'abantu omu Bukama obu obwa Tooro, batugambire bo amakuru aga ag'okutuuza kw'Omukama bagatungire bata, niki eki barikumanya aha Mukama, okurugwaho kw'Omukama kibashangire bata. Mbwenu, ninyenda kutandika na n'omushaija ogu andi aha rubaju, reero tugaaniiremu hamwe bibiri bishatu, atugambire amakuru mabi aga gamushangire gata, kandi we naakigambaho ki eky'okutuuza kw'Omukama. Nyenda tutandike niiwe, otugambire amaziina, nibakweta, ninza kukukwatira akazindaaro, otafayo. Banyeta Bitama Rashid, Bitama mutabani wa Begura, Begura wa Nyamutale, Nyamutale wa Kahuka, Kahuka ka Rwamahe, Rwamahe wa Biserekwa, Biserekwa Batumbya, Batumbya ba Borubya, Borubya ba Lingeri, ba Bitama bya Rwamahe bya Kasoro. Ninzaarwa, ndi Mucwa, ninzaarwa Abagweri, kandi ndi mwijukuru wa Bacwamba, ndi mwijukuru wa Basambu n'Abaisanza, obu nubwo obuzaarwa bwange. Ninzaarwa Mabira Town Council, kandi nyine emyaka 65 ey'obukuru. Amabara banyeta Bitama Rashid, nk'oku ngambirege buli, kandi okufa kw'Omukama, rundi okutuuza kw'Omukama, tufeeriirwe muno. Habwokuba Obukama bukakora ekintu ky'amaani muno omu myaka enyeberweho enyuma, Omukama rundi omukuru Ngorogoza obu yaizire muli Tooro, naasaba Omukama Kasagama, naayenda Abakiga bagende okwikara. Yaikiriza Omukama kutaahya enganda zoona kwija mu Bukama bwaitu Tooro, na muno muno Kamwenge na Kitagwenda na Kyenjojo district yoona. Kandi Omukama abaire naasomesa ngu tusemeriire abasaija kuswera n'abakazi kuswerwa. Kandi eki ekintu nikiha amaani ihanga lyaitu Uganda na Tooro yoona. Habwokuba omusaija obu atunga eka rundi akatunga omukazi, atunga obujunaanizibwa. N'omukazi atunga obujunaanizibwa, kandi naateererra abakazi abakukinga oruzaaro omu nyinenda n'ahandi ngu batazaara. Eki abaire naakijumirra, kandi ekyo kibaire kintu ky'amaani. Kandi abaire naaleeta development y'omwani, naayegesa abantu okukora n'okukora, nukwo tusobole kurugamu tukafooka abantu abagaiga. Kandi nyowe nambere nkubaliza, ndi musaija mufumbo, kandi Musiraamu, nyina abakazi bange bana, kandi nzaire n'abaana. Kandi okuzaara abaana bugaiga, habwokuba n'aba politician, obu bakuba nibaija ha kyaro, nibasaba obururu, population y'abantu. Kandi Mukama kuruga ayegesa, ogu Oyo Nyimba Kabamba Iguru, abantu beyongiire kuswera n'okuswerwa. Kandi tuliyo nituteererra abantu baswere. Ensonga enkuru endi ekusembayo. Turole mu kamera. Ekusembayo ensonga enkuru, tubaire nitwegonza habwa Empango obu eneebaho, habaire kwegesa kw'amaani muno, ebintu tugoboire muno, kandi tufeeriirwe omuntu waitu ogu, kandi titukumanya nambere turatunga ondi arakora ebintu ebi abaire naakora, naahanura, naatutegeka kurungi, habwokuba tubaire tuteeraine enganda zoona, habwokuba baminisita halimu Abakiga, halimu Abatooro, halimu Abafumbira, boona tubaire nitukwataniza hamu. Eki ekintu kibaire nikigaita Tooro kuba Tooro emu. Ebi, aho nuho nagarukira. Okay. Webale muno, leka nfuneho omukyara onu. Sister, tubazeemu naiwe, bakukweta oha, kandi ensonga zinu n'amahuure ag'okutuuza kw'Omukama waitu gakusangire gata, nka iwe omusigazi? Singana. Ibara n'iraka, ninyowe Kobusinge Harriet, ndi Musiita, empaako Adyeri, ndi mwana nzaarwa ya Mabira Town Council. Kandi nkaba Miss Tourism Tooro, Best Creative Wear 2022-2023. Kandi ndi councillor, female youth councillor, Mabira Town Council. Itwe saaha zinu nka ensinganto, ntuhurra okusaasa okwingi, ahabwokuba itwe nk'ensinganto za Tooro tubaire twine na Youth Annual General Meeting, Conference, of which Omukama attendinga. In fact, neija kuba 4 Okwamwenda, kandi still n'Okwamwenda nikwo tubamu n'Empango festival. So, Omukama atulekere, actually, we are disappointed. Atulekere in a state of kwangamaya, tuli mu mwanya, baitu nk'oku Prime Minister Calvin Armstrong atusabire kuteekaana, ninsaba Abatooro itwena tuteekaane, ahabwokuba itwena tuli mu confusing state. N'omukuru Honorable Balaam asabire tuteekaane. So, tuteekaane yadde ekizibu kitugwireho, kandi n'omukuru General Muhoozi Kainerugaba agambire nkaitwe Abatooro nkooku tuli, tuli mu kumoninga. Nyenkya titwine kusingorra, nkooku mukimanya it is a general cleaning day, but tomorrow for us we are excused nk'Abatooro itwena kusingorra busaho. So, tukwenda kumanya nka iwe ensinganto, kandi Omukama aturugireho ha myaka mito. Okibazaaho ota nka iwe kandi omwekulembezi w'ensinganto? Omukama kutwihwaho mu myaka ye ento, obviously, nkaitwe ensi eya Tooro, nituba twihirweho ekintu eky'amaani muno. Habwokuba omuntu obu akuba ali mu bwire bwe obw'ensinganto, nubwo bwire aine kuba naakorra ensi. Rundi ki nubwo bwire akuba alimu naakorra ensi. So, ekumanyisa we are missing a lot, or we have missed a lot. Akagambo akakusembayo ha nsonga zinu. Akagambo akankusembesaayo, ninsaba Omukama waitu Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi the Fourth ahuumule mirembe. Webale muno. Leka nfuneho ondi tubazemu nawe bibiri bisatu. Sebo, bakukweta oha, kandi ensonga enu y'amahuure mabi ekusangire eta? Ogibazaho ki nka iwe, omwikazi wa Mabira mu Kyenjojo, Tooro Sub-Region? Amabara Mukonyezi File, empaako yange Apuuli, ndi musaija Musambu arukwera, abazire empindo, ninduga owaitu Haikoona, Mabira Town Council, Kyenjojo District. Tusaasire muno habw'okutuuza kw'Omukama waitu ow'abaire aine emyaka 34. Tusaasire muno habwokuba emyaka ei abairemu egi bagyeta youth, baitu obu ogigalihyamu, it is a youthful stage. Nubwo abaire naija kutupulaningira bingi, habwokuba nubwo abaire yakatandika. Itwe twahurraga nk'emipiira y'amasaza nitugihurra Buganda, baitu abaire amazire kutufunira ba donor oba ba sponsor nk'aba MTN, babaire batandika kuteekamu sente, habwokuba emipiira ebaire neeba haihi buli mwaka, occasionally. Hati aba yatandikire emipiira y'enganda, ebika by'enganda. Ijweri aho, Abasiita nubo baatwaire ekikopo, nibateera Ababiito, zoona ezo Omukama nuwe abaire abitandikireho. Hati so tusaasire muno habw'okutwihwaho kw'Omukama waitu. Ninihira Abatooro itwena tuhumurre mu mbabazi za Mukama. RIP, return if possible, nikyo twakusabire muno eki. Obu kyakuba nikisoboka, yakugarukire. Oba nitwija kwija nihali, habwokuba atakyasobora kugaruka. Webale muno, leka nfune ondi musaija waitu. Ogamba ota senior kandi bakukweta ota? Amazina gangye ni Masiko Silver Dutch. Yes. Twine okusaalibwa kwingi muno kusanga Omukama waitu wa Tooro naaturugaho omu bwire buceke muno, kandi ow'emyaka yaitu ey'abatsigazi twena twakubaire nitweyagaramu turikora entunguuka. So, twine okusaasa kwingi muno, nkaitwe ab'obukama bwa Nkore, kusanga tukaija omu bukama bwa Tooro, baatutangirira, baatwakiira nk'abaana baabo, twakolera hamwe. So, nimpurra twine okusaalibwa kwingi muno ahabw'okuruga omu Mukama. Titwine bingi by'okumugambaho, kubanga abaire naakunda abantu, omuhagizi waitu wa Arsenal. Nkaitwe aba Arsenal, omu mutima tinkumanya n'ei turaatoore, kubanga abaire empagi yaitu muno, muno, muno. Omu bintu ebi tubaire nitukora byona, tubaire nitumanya ngu twineyo abakuru abalitukiikirira. So, twine okusaalibwa kwingi muno, muno. Nkaitwe abahagizi ba Arsenal, tukwataniize n'eihanga lyona, Mukama amuhe ekihuumuro kirungi. Kandi, leka nfune iwe, sebo, nanu bakweta oha? Amabara Musinguzi Godfrey, ndi nzaarwa ya Mabira hanu. Nitusaasa muno okw'okufa kw'Omukama waitu owa Tooro, abaire naayambaho, naateekamu siponsa mu kizibu kyona. Baitu tusaasa, ebya Mukama nukwo akora kandi nuwe ateeka kandi nuwe aihaho. Abe naahagira buli tiimu yoona, tukirigamba ali mu tiimu ya Man U, tali mu Liverpool, tali mu Leicester, oba zoona ezisazirwe, abe naasaka buli omu bazini, abe ali nka sponsor. RIP, rest in peace. Okay. Bamaama nainywe abali haihi, musembere tubazeemu. Sembera hanu tubazeemu, bakweta oha, sebo? Amabara n'iraka, nibanyeta Dokita Brian, omuyaayi w'Omukama. Twine kusaasa kwingi muno itwe nk'Abatooro habw'okwihwaho emanzi Rukirabasaija Omukama waitu wa Tooro. Atwihirweho, kandi tuli mu busaasi obwingi obutakugambika. Kandi nitwongera kusiima na gavumenti habw'okumanyirra kufa kw'Omukama waitu owa Tooro, habwokuba nuwe abaire ali musaija atakwinganwa nkaitwe Tooro. Eki nikwo tukukimanya. Tumwihirweho. Yasobora n'okutwikiriza, kuba tosobora kufeerwa so kandi okongera okakeera mu musiri. Eki nitukikusiimira General, webale, habwokuba naitwe tubaire tutakura habwokuba Omukama waitu afiire. So, naitwe nimmalirra ningamba nti, Omukama wa Tooro bingi ebi atukoliire, habwokuba nk'abaana ensinganto abaire abayambire, sponsorship, amasomero abaire nabayamba, nibasoma abamu, abandi eby'emizaano abitairemu muno amaani. Naitwe abazini sometimes natukwatiraho mu buli ngeri yoona ngeri okamuhikiriire, because abaire ali Mukama waitu, Rukirabasaija, kandi nayongera natujoininga nkaitwe ensinganto. Then eby'obulimi abaire abitairemu amaani, hakuba baingi abaire nibalima mu mataka ag'obukama, nibakorra mu itaka ery'Omukama, kandi norora ngu obukama butaine nsonga habwaki butakwikiriza abatuuze baalyo kulikorramu. Timanyire kikija kwongera kikorwa, abaire ali musigazi myaka yaitu, kandi ali Rukirabasaija, Mukama wa Tooro. Nitugamba nti, toligaruka nambere tuli, baitu tuliija nambere oli. Rest in peace. Kale, leka nfune omuntu akusembayo, tubazeemu hamu, kandi twongere kwetegereza ensonga zinu, nk'abantu ba Tooro zibarabize bata. Kanfune omu akusembayo, nukwo kandi tumalirize. Sebo, bakukweta? Akazindaaro kankukwatire, otafaayo. Amabara mbanyeta Kitiinisa Julius, nzaarwa ya Mabira. Yes. Nyowe nyine okusaasa kwingi kwihwaho Mukama waitu. Twine obuganyi bw'amaani muno, baitu Mukama nuwe ateekaho kandi nuwe aihaho. Rero nitusaba Mukama ayongere atuteekereho omulingo, turole twafuna Omukama ondi owaasobora kutukorra ebintu byaitu eby'obuhangwa nk'ebiikaire biroho. Nyowe. Omukama nomwijukaho ki? Omukama yatwegesaaga ebintu eby'enkurakurana, nk'okugamba nk'eby'emipiira, kulima, nk'oku tugambe kwegesa. Hati tusaasire muno, Mukama nuwe ateekaho nuwe aihaho. Kale nyasigara amabara Kitiinisa Julius, kuruga hanu Mabira Kyenjojo. Okay. Yebare munonga iwe oriyo natureeba, turi omu makuru g'obusaasi ahabw'okutuura, nainga shi ahabw'okutuuza kw'Omukama owa Obukama obwa Tooro. Nyowe ndi Onesmus Turyahabwe, twaba turiyo nitugaaniiramu n'abantu ba Mabira omuri Kyenjojo, barikutugambira oku barisiivingire amakuru aga ag'okutuuza okwa Omukama owa Tooro, kandi baingi nk'oku baatushoboorora baine akashaasho kahango munonga, kuba nibagira ngu Omukama abaire really abeegyesize bingi munonga, kandi abaire ari omuntu w'abantu okurugiirira aha bigambo by'abantu ba hanuya Mabira Town Council omuri Kyenjojo District. Nyowe ndi Onesmus Turyahabwe, nitwija kugumizamu na n'omu bicweka ebindi hanuya omu Bukama obwa Tooro, twongyere kwetegyereza embeera ei abantu barimu. Egi niyo emwe aha town ezi waabaire nooshanga ziri vibrant, nainga shi vibe eri ey'amaani munonga, kwonka kandi hati waakukyetegyereza, nooreeba ngu buri omwe weena ari nk'ataine maani ahabw'amakuru aga mabi agahikireho omuri Tooro sub-region. Ndi Onesmus, nitwija kweyongyerayo na district ezindi eziri omu Bukama obu, hoona nazo nitwija kuzihikamu kwongyera kukumanyisa ebiriyo, embeera eriyo neegyenda omu maisho omu Bukama obu. Yebare, kandi sigara aha Tayari West Television. Webale, Onesmus, nahabwe kutuhikyaho amakuru ago, kandi n'abantu ba Kyenjojo nabo tubaboine nk'oku basaliirwe muno mali habw'okufa kwa, rundi okutuuza kw'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Nitugenda okuba nitukwongera abantu abandi nabo mu bibuga ebitali bimu na bimu, tubandizeege kwoleka amateisa akali Bunyangabu, kandi twakwolekaho n'akataitu ebinyakuli mu rubuga Fort Portal, mbere twine Justin Nyakaisiki, kandi yatwoleka ebibaireho ekiro, n'ebibaireho kiro kinu nyenkyakara, kandi hati twakwoleka nahabwe Onesmus, owali mu bicweka ebya Kyenjojo, n'ebicweka ebindi, Ntoroko, Kyegegwa, hoona nitugenda okuba nituhikayo na Kamwenge, tukwoleke abantu basaliirwe bata habw'okufa rundi okutuuza kw'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Aho nitugenda okuba nitukwoleka bingi ebirukugenda mu maiso. Kasumi kanu nitugenda okuba nitukutwaraho ha kikaali Karuziika, omu ha beebembezi omu Bukama bwa Tooro aine ebigambo ebyarugireyo okuba naabaza ha mikoro rundi ha birukugenda mu maiso hanyuma ya okutandika ebiro mwenda eby'okugaragara. habw'okurugwaho Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Leka tusobole okuba nitukutwarayo, orole ebirukugenda mu maiso, tutunge obukwenda okuruga omu w'omukuru onu, nukwo obu turarugayo, nitugenda mu maiso n'amakuru agandi agakwatagaine n'ensonga egi. Otaruga Tayari West, nitukyakuheereza. Nitugenda mu maiso, edakiika nk'emu, ibiri mu maiso aho, nitukuleetera omukwenda ogu, omu ha bakuru omu rubuga orwa Fort Portal, baitu ow'omu bukama obwa Tooro, naabaza ha nsonga ezirukugenda mu maiso hanyuma y'okutuuza kw'Omukama owa Tooro, Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Baitu tutungire okumanyisibwa ngu omu bukama obwa Tooro omu bicweka nyamwingi, abantu tibasoboire n'okutura kugenda ha mirimo yabo, nk'oku kimanyire ngu guli murwa kandi mugenzo omu bicweka ebya Tooro, ngu obu habaho okufeerwa, tihabaho omuntu n'omu owagenda kukora ha kyaro, rundi ha muruka, rundi ha mugongo. Abantu boona bagenda mu maiso n'okucura n'okugaragara n'omuntu arunyakufeeriirwe. Nahabweki obukama bwa Tooro, abantu abaingi okutwarra hamu, tibazookere nibagenda ha mirimo yabo. Abarukulima, abasuubuzi, abaliisa, boona bazookere bali mu maka gaabo, rundi mu bicweka mbere beesoroliize, nibagenda mu maiso n'okwoleka okusaasa kwabo habwa okuhuumura, rundi okutuuza okw'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Tusangirwe tukwolekere omuli Bunyangabu, abantu baikaire bake bake mu town council eya Kibiito, Rubona, Buheesi, Mugusu, mu bicweka ebya Nyakigumba, Rwimi, bicweka ebya Kasunganyanja, Kabale, Nkimbiri, abantu baikaire bali mu kiinamirro, tibasoboire n'okugenda ha mirimo yabo okukora, kandi nk'oku twakwoleka n'omu bicweka ebya Kyenjojo, omunyamakuru waitu Onesimus Nahabwe yaba naatwoleka nk'oku abantu abo bataina maani maiso n'okuba nibakora habwokuba baine obusaasi bwingi ha mitima, basobora okuba nibasigara muka. Leka tukwoleke obukwenda bwa omu ha beebembezi omu bukama obwa Tooro, naasoborra ha nsonga egi enyakuroho ey'okurugwaho kw'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Kandi omu maani ga Mukama twija kusingura. Ningonza kumanyisa emyenda ya Uganda inywena okutuuza kw'Omukama. Omukama atuuliize nkaha? Omukama atuuliize omu nsi ya Amerika. Kandi Omukama akasaasa. Kibaire ky'okusaasa muno. Abantu batamanye. Kandi abantu bakamanyisibwa ngu Omukama naasoma. Kandi kunu akaba atarukusoma, Omukama akaba asaasire. Nikisaaliza muno. Nikisaaliza muno. Itwe emyenda ya Tooro, omu mirwa y'obukama bwa Tooro, ei turukwija kwemerraho, kandi erukwija kulinda ensi yaitu. Tusemerra kulinda ekitiinisa ky'ensi enu, kandi nitwija kulinda ebiro mwenda, kuhikiza kimu obu turatabaaza Omukama. Timanyire kiro ki, baitu twija kuba tuli hanu ebiro mwenda, nitukora enteekaniza nk'oku turasendekereza Omukama waitu. Nahabweki, ofiisi ya Musuuga niija kwikara neemanyisa emyenda ya Tooro n'emyenda ya Uganda. Kandi omu kasumi niko kamu, ningonza kumanyisa Ruhanga officially okutuuza kw'Omukama wa Tooro. Ebi mubaire nimuhurra, titurukugonza kuhumirangana. Twija kulinda ensi enu. Twija kulinda emirwa y'ensi enu. Ngonza kubagambira inywena abanyakuli hanu, kurugirra kasumi kanu, ningonza kubagambira, obusobozi bwona obw'obukama bwa Tooro bwina Musuuga. Bwina Musuuga, omuntu weena eki araaba naagonza, naagenda kubaza ekintu kyona, kiija kuteekwa kuba nikiraba mu ofiisi ya Musuuga, nuwe arikukiclearinga. Ebi turukuhurra ebirukugenda nibibazibwa kuruga Kampala. Tooro, Bukama bwa Tooro, ekigambo nikirukwija kuruga owa Musuuga, kandi busaho n'omu weena asemeriire kuturukya ekintu Musuuga atamanyire. Kurugirra kasumi kanu, nk'oku ngambire, nitugenda kutandika ebiro mwenda eby'oku kugaragara. Nahabweki, ebintu byona ebirukwija kuba nibikorwa hanu, enu miitingi ngyesere n'ekigendererwa kintu kimu kyonka, kumanyisa emyenda ya Tooro officially ngu Omukama atuulize. Kandi mu busobozi bwange, nka Musuuga w'Obukama bwa Tooro, ningonza kukora declaration enu hanu. Nindagira omujaguzi n'abajaguzi baawe, ogende otembe akaswa, orangirre Abatooro, oteere enduuru, Omutooro agihurre. Nahabweki ninkusaba, sirimuka bwangu ogende okole ekintu eki. Ningonza, omu kasumi nuko kamu, abeeganwa abanyakuli hanu, abandi baraha? Ningonza tukole emirwa ya Tooro na Kitara. Mugende mutembe Karuziika. Mugende mu kisiika ky'ebikwato. Mukole omurwa ogu n'ebikwato by'Obukama. Kuhikiza kimu nyowe obu ndibaza ekigambo, nabwo nkuragira ogende. Ningonza, obu turaaba tuli mu kainamiro, tinsobora kulema kusiima omukuza w'Omukama Rukidi owa kana, His Excellency the President, atukoliire ebintu birungi muno. Kandi nk'oku ngambire, nimumanyisa officially nti Omukama wa Tooro ahumwire emirimo y'ensi, atuulize. Kandi buli kintu kyona, emyenda ya Tooro ningonza kubagambira, buli kintu kyona kubaiha hamu ramu. Twikale tuli bamu, nitumanyangana, nitugonzangana. Enganda zoona eza Tooro eziri hanu, n'abantu boona ba Uganda bali mu Bukama bwa Tooro hanu, inywena muli bantu b'Obukama bwa Tooro, akasozi kanu mwije tukalinde kuhikya ebiro mwenda. Nimaliriza waitu Dean, ningaruka n'okusiima omurundi gundi. Ekanisa n'Obukama bwa Tooro tosobora kubibaganizaho. Kuruga ira na ira, ekanisa na Tooro, n'okugarraho Obukama bunu, tukaba nitukoragana n'ekanisa n'omugenzi Bishop Kamanyire. Na hati, ningonza kuassuringa oragambira Isiitwe omu Ruhanga, omugambire, nitumwetaaga, kandi nitwija kwikara nitukoragana naye. Kandi ningonza kumanyisa waitu Dean okimanyire, n'ebikwato byona eby'Obukama ebindi biri mu kanisa. Ekimu ha bikwato ebirimu, n'ebendera y'Obukama bwa Tooro. Naijo mbaire ninkigambira Bishop, nakingambira. Nahabweki, twikale tuli bamu waitu. Ekanisa n'Obukama bunu, busaho omuntu asemeriire kwija kututagatagura. Twemerre nk'Abatooro. Nituhurra ngu haliyo guruupu ey'abantu abarukugonza kutwiha ha muramwa gwaitu. Nimbagambira emyenda ya Tooro, inywena abanyakuli hanu, mwemerre nk'abasaija, mwemerre nk'abakazi. Inywena amacumu n'ebitara by'Omukama, tulinde ekitiinisa ky'ensi enu. Tulinde ensi yaitu. Na Mukama ali hamu naitwe. N'ebyo ebigambo ebike, munyikirize ngarukire hanu. Ekikuru muno obu turukwija kuruga hanu, naba ningonza kusaba inywena emyenda ya Tooro, twikarre, tucike, tukome committees, tutekanize biki ebiturukwija kuba nitukora. Nyowe ningonza kubamanyisa, I'm in touch with the State House, I'm in touch with General Tumukunde. Buli kintu kyona ekyangambiire, kyona nkihandiikira hanu n'esimu ye, ekintu kyona ekirukwetaagisa, twikarre, tukihanuule, tumanyise gavumenti. Nahabweki, omwoyo gwa Rukirabasaija Omukama wa Tooro, Ruhanga nuwe Mukama w'omulinga, amutwaire. Titwina kintu kindi kyona, twija kwikarra, tulinde obutooro bwaitu. Mukama asiimwe. Tayari West iraka lyaitu, nokyarora ebirukugenda mu maiso. Ogu abaire Omusuuga, abaire mu Karuziika, omu kikaali eky'Omukama wa Tooro, kandi aikaire naaha engenderwaho n'ebirukugenda okuba nibihonderwa, okurora ngu basobora okuteekaniza kurungi emikoro ey'erukuhondera hali okuhuumura rundi okutuuza kw'Omukama wa Tooro Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Kandi abantu baingi bakyali mu kuhuumuraho, kandi tibasoboire okuba nibagenda n'okukora emirimo yabo. Nikinihirwa ngu na nyenkya nibasobora obutakora, kandi ebiro mwenda eby'okugaragara byona babimale muli eki. Abantu abaliyo nibagenda mu maiso n'okuba boona basobangiriirwe habw'okutuuza kw'Omukama. Nitwenda abantu abanyakuli omu bicweka ebya Rubona, mukyara Choya Lucy, mbere hali na Chairman Araba, nabo abantu abanyakwesoroliiza aho nibabirora ha Tayari West, hamu na Tukundane Patrice, mwebale kuba nimurora, kandi n'abantu abanyakuli aho nibacura habwa okuhuumura rundi okutuuza kw'Omukama wa Tooro, Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Nainywe nitugenda mu maiso n'okuba nitusaalirwa nainywe, kandi nitubaheereza nka Tayari West. Tukyali na bingi eby'okugenda mu maiso n'okuba nitukwoleka, mutaahi waitu anyakuli ha iraka lyaitu, kandi nitugenda hati esaaha zinu okuba nitukwoleka ekihandiiko eki Obukama bwa Tooro bahandiikiire President Yoweri Kaguta Museveni, nibamumanyisa omu butongole nk'omukuza kandi nk'omwebembezi w'ihanga linu, ngu omwana ou baamuhaire omu mikono okukuza rundi okumworora, ahuumwire emirimo y'ensi enu, arugire omu bwomeezi, ogu barukweta Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Kandi nitugenda okuba nitukwoleka ekihandiiko eki ha screen, nk'oku bakihandiikire omu rulimi Orunyoro Orutooro, nibooleka nk'oku nibamanyisa President Yoweri Kaguta Museveni ha bikwatagaine n'okuhuumura kwa Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Ekihandiiko eki eky'okurora ha screen kihandiikire ngu, Hali His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, Obukama bwa Tooro n'obusaalizi obutagambwa, nibamanyisa omu butongole ngu His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, mukuru w'ihanga Uganda, omujwara kondo kandi omukuza w'Omukama, buti mutabani kandi munywani waawe Rukirabasaija Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana atuulize. Itwe abantu ba Tooro nitumanyira n'okwebundaaza okwingi omuganjano ogubaire hagati yaawe n'Omukama waitu, kandi nitukuganyira obusaasi obu orukurabamu habw'okutuuza kwe. Obaire mukuza w'Omukama waitu kuruga omu buto, kandi omusaasiire kuhikya ha kumalirra. Eki titurukukyebwa. Nitutwara omugisa gunu okukusiima habw'engonzi ezi wayolekere Omukama waitu omu Bukama bwa Tooro. Twina obusaalizi nyamwingi, baitu tugumire kandi twina okwikiriza, habwokuba nitumanya oli nganjani y'Obukama bwaitu omu bwire bunu obugumangaine mali. Binu bihandiikirwe Ow'ekitiinisa Calvin Armstrong Rwomiire, Omuhikirwa w'Obukama obwa Tooro. Nikyo eki, mutaahi waitu arukurora Tayari West, ekihandiiko ekihandiikirwe Obukama bwa Tooro omu butongole nibamanyisa President Yoweri Kaguta Museveni, kandi omwebembezi w'ihanga lya Uganda, nk'oku Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi IV atuulize. Eki kisemeriire okuba kiri omu buhandiike kandi omu butongole nikimuhandiikirwa, habwokuba uwe nk'omukuza kandi nk'omwebembezi w'ihanga linu, tasobora kutunga amakuru okuruga ha mikutu ey'eby'empulizigana rundi social media, n'obu araaba naagatunga, baitu kandi nikiba kiri ky'omu butongole okugira ngu asobole okuba naamanyisibwa omu butongole. Obukama bwa Tooro bumumanyise nk'oku omwana owuwe ow'ayekuliize kandi munywani we nganjani ye mali, Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi IV ahuumwire obwomeezi bw'ensi enu, yasobora okuba nibamanyisa President Yoweri Kaguta Museveni hali eki, asobole okuba naakimanya. Kihandiikirwe, abeebembezi b'Obukama obwa Tooro beebembiirwe Ow'ekitiinisa Calvin Armstrong Rwomiire, ogu nuwe omuhikirwa w'Obukama bunu obwa Tooro, kandi yagenda mu maiso n'okuba naakiteekaho n'omukono gwe ahansi aho, kyasobora okuba nikigenda. Kandi nka Tayari West, tutungire ekihandiiko eki, nukwo okugenda mu maiso n'okuba nitukikuhikyaho, osobole okuba nooyetegereza kimu ebirukugenda mu maiso. Nahabweki, nitugenda okuba nitukwongera mpora mpora okumanyisa bingi ebirukusinga hali ebi, baitu nitugenda mu maiso n'okuba nitukuhikyaho binu na biri, binu na biri ebikwatagaine hamu n'okuhuumura okw'Omukama owa Tooro, Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi IV. Ganyiraho kataito, obu nitugenda mu maiso n'okuba nitukuleetera ebindi bingi. Tumanyisiibwe ngu omu bicweka ebitali bimu na bimu, abantu batandikire okuba nibagonza kandi n'okuhemba orwoto, basobole okuba nibaraara ha murro kiro kinu ha kairirizi, nibacura nibooleka okusaasa kwabo n'okusaalirwa habw'okuhuumura kwa Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi IV anyakutuulize, kandi n'obu baraaruga aho, basobole okweyongera okuba na kiro ekya nyenkya nibasiiba hali eki batarukukora, habwokuba basaaliirwe. Kandi oijuke ngu ebiro ebi osobola kweta mourning, rundi ebiro eby'okugaragara okucurra omugenzi Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi IV, biri biro mwenda, kandi byatandikiraho kiro kinu. Nahabweki, okumarraho kimu sabiiti ey'erukwija n'ebiro ebindi nka bibiri mu maiso, kinu nikigenda okuba nikigenda mu maiso. Tukyalindiriire okuba nitutunga okukiranurwa n'okunanulirwa kimu, tugambirwe kiki kyenyini ekiroho, habwokuba hakyaroho amakuru agarukwoleka ngu haroho okubanza bagenda mu maiso n'okuteekaho omukama ondi, rundi okuziika omukama ali nyakutuulize, nukwo basobole okugenda mu maiso n'emikoro eya anniversary coronation, habwokuba onu omukama omuhyaka aruraija nagenda okuba guli murundi gwe ogw'okubanza okuba nafooka omukama wa Tooro. Nitugenda okuba binu byona nitubikuleetera hanu ha Tayari West. Nahabweki leka tusobole okuba kandi nitwongera okuba nitukwoleka abantu ekiro obu batungirege amakuru ag'okuhuumura kw'omukama wa Tooro. Abandi baacura, baahurra obusaasi bwingi muno. Tukwoleke ebinyakubaireho ekiro aho, kandi turarugaho twongere tukwoleke n'ebinyakugenzere mu maiso nibihonderaho kiro kinu, obu abantu nibooleka okusaalirwa kwabo. Halimu abasigazi ensinganto aba Arsenal nibakyacura muno, halimu abantu abaakuraho omu myaka, banu boona nibooleka okusaalirwa kwabo. Leka tukwoleke abantu obu batungirege amakuru rwebagyo ag'okuhuumura, ag'okutuuza kw'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi IV. Amakuru ganu hubo gabasangire bali bata kandi bali mu nyikara ki? Tutyo tweyongereyo. Twena, twena tulemere. Abaire muno nganjani yaitu. Then abaire nasagika muno omupiira. Then omupiira gw'enganda akaba ali naitwe muno ha kizaaniro. Mpuliire obusaasi bw'amaani na bagenzi bange Abatooro n'Abatoorokati. Tuli mu busaasi bw'amaani kwihwaho Omukama waitu. Ntumwenda muno, ntumugonza, abaire fan wa tiimu wa Arsenal. Akaire nahagira Arsenal muno, muno, muno. Ntuhurra kusaasa kw'amaani. Kandi nanye nyine obusaasi mu mutima habw'Omukama waitu. Kandi tubaire nituteekaniza empango, kyonka Mukama nukwo agondeze. N'abantu ba Tooro na Uganda n'ensi yoona okutwarra hamu, itwe nk'Obukama bwa Tooro tutairwe ibumbakanwa. Omukama aturugireho tutakyetegekere. Agenzire omu bwire obu tubaire nitumwetagiramu muno. Ningonza okuhikya okuganyira kwange hali omujwera, maama w'Omukama, Best, habwokuba omwana onu akamwiha ali muto. Hai! Oyo. Oyo. Tusaaliirwe muno. Okaali obu tukihuliire ngu atuulize. Tukihuliire mu ngambo, baitu twamanya obundi bisuba. Hati nka nyowe kinsaaliize muno habwokuba Amooti atugenzereho. Mu by'amazima, nyowe ngumire ha social media, nindora nintekereza bisuba, nagya ha TikTok, nasanga bisuba, nagamba, "Ii! Kinu tikikusobora kubaho." Baitu naguma habw'ensonga omusaija abaire, tubaire tuli mu mpaka z'amasaza. Titukumuroraho, n'empango ebaire eri mu kugya kuhika. Titukumuroraho, nitumanya muceke. Baitu amazima agali, Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana atwihirweho, Ruhanga nukwo agondeze. Humura, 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 baba. Humura, muzaire. Humura, baba, ohumule. Humura. Rundi ezindi zoona, nk'emirwa n'engeso okubitwaza mu bukama bwa Tooro, nitwija kubimanyisibwa Omusuuga mukuru orw'Ababiito. Kandi itwe Abatooro n'Abatoorokati omu kasumi kanu twatandika okugaragara. Kandi okugaragara oku, nk'engeso n'emirwa eya Tooro, nitwija kumara ebiro mwenda omuguta gwa Rukirabasaija obu araamara kuguhikya hanu omu bukama bwe bunu obwa Tooro. Na habw'ensonga egi rundi habw'omulingo ogu, ago nigo amakuru agatusobora kubamanyisa omu kasumi kanu, kyonka tuli hansi y'ekiinamirro. Abatooro n'Abatoorokati twijwire obusaasi, twijwire obujune, twijwire okutuntura habwa Rukirabasaija okwiha omukono omu ngabo, akasumi aka bwangu bwangu akatubaire tutakunihira. Kandi kiro kinu tutungire ekyekango ky'amaani, Tooro yoona eri mu kiinamirro, Tooro iguru libundaire, kandi Tooro amata gaatikire. Rukirabasaija Omukama Dokita Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana, Omukama wa Tooro, aihire omukono omu ngabo. Nikimanyisa ngu kasumi kanu ekikaali kikingire. Empango zijuumikire, amahango gajuumikire, engaije zijuumikire. Nikimanyisa Tooro mikungo, mpamo, kusaasa n'okusaalirwa. Buli nju yoona mpamo, kandi Tooro tibuli businge. Mbere tukubaliza Rukirabasaija Omukama atuulize. Abantu nibasaasa, nibahyema ngu, "Habwaki tutamanyire? Habwaki tutamanyisiibwe?" Kyamazima, Rukirabasaija Omukama obu asaasa, tibakiranganiza, tibakiteeka ha mbeho, tibabiteeka mu makuru ngu Omukama asaasire. Nangwa, baitu asaasire, kandi akasumi kahikire, yaiha omukono omu ngabo. Abantu nibagamba, "Habwaki omuhikirwa ataturabikiire?" Nangwa, haroho emitwalize ei turabamu omu mirwa n'omu ngeso zaitu ez'ekikaali. Omukama obu atuuza, omuhikirwa rundi musuuga n'abanyamirwa nibo baine obusobozi okumuranga omu butongole. Mbere tukubaliza Rukirabasaija Omukama amazire okurangirirwa ngu atuulize, aihire omukono omu ngabo. Abantu muhuumule, muteekaane, mugume, habwokuba Rukirabasaija Omukama asigire omugwetwa we. Omu biro mwenda tugya kumara nitugaragara, okumara ebiro mwenda, obu baraaleeta omuguta nigwija kuhika Tooro, kandi ha bimu ha bikaali bye haija kubaho kimu eki araataaha, kandi abantu tukagaragara, tukasiiba okumara ebiro mwenda, kandi tukateekaniza enteekaniza ey'okutabaaza Rukirabasaija Omukama. Nibyo ebyo ebikwatagaine n'okutuuza okw'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana, kandi abantu nibakyayoleka obusaalizi bwabo nyamwingi, obu nibagenda mu maiso na buli omu okuba naasoborra eki arukuhurra nk'oku basaaliirwe. Noohurra abantu abamu amakuru bagatungire kuruga ha social media, TikTok, ha Facebook, ha X, n'abandi bagatunga kuruga ha Tayari West, habwokuba ha saaha 5 n'edakiika 40 Tayari West ez'ekiro tubaire tuli hanu nitukumanyisa amakuru ago nk'oku gabarukireho ag'okutuuza kw'Omukama Dokita Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana, kandi tukyagenda mu maiso n'okuba nitukwoleka ebindi ebirukuhonderaho. Esaaha enu twinaho orukurato orunyakwikaliire omu rubuga Fort Portal ha kikaali Karuziika. Haroho abakuru, haine ensonga ezi baliyo nibagenda mu maiso n'okuba nibamanyisa ensi ha bikwatagaine n'okutuuza okw'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Nitugonza tukutwaleyo omu rubuga rwa Fort Portal omu rukurato oru, osobole okwerorra ebirukugenda mu maiso. Tutyo twije tweyongere kuba nitukutwara omu bicweka ebindi, nitukwoleka amakuru agakwatagaine n'ensonga egi. Nitukuraba nitusaasa, Nitukusiima habw'engonzi zaawe, nitukusiima habw'obukama bwaitu, habw'ensi yaitu, na bwaitu twenka kuba hanu. Omu kaire kanu tukakwataniza hamu, tukagumira hamu. Nitukusaba, Ai Mukama, obe naitwe. Obe naitwe omu byona, otaturugaho, Mwoyo waawe aikale hamu naitwe, naatwebembera, naatuhabura, tutasobya, naatukozesa, kandi naatulinda omu byona. Naiwe obe naitwe, otuhe amaani, otuhe ebiteekerezo ebirungi, otuhe obulyo, otuhe okukwataniza, otuhe n'ebirungi byona ebi turukwetaaga omu bwire nka bunu, nambere twine, tuli baceke nk'abantu, baitu nitwesiga embabazi zaawe. Nitukusaba, Ai Mukama, olinde na bagenzi baitu abanyakuli mu muhanda, nyina Omukama, n'abandi abanyakuli mu muhanda abakuruga hara, baije kurungi, bataahe kurungi, nukwo tukole byona nukwo kakumalirra. Otaturugaho, kandi obe naitwe. Abo boona abakwasiibwe obujunaanizibwa, Mukama, obakozese, n'abebembezi abakomerwe obakozese, nukwo batwebembere kurungi omu byona. N'omwiru waawe owayesire, Mukama waitu, oiha mu nsi, nitukusaba, Mukama, omutangirre habwokuba akakwesiga. Binu byona nitubisaba nituraba mu Kristo Mukama waitu. Amen. Isiitwe ali mu iguru, Obukama bwawe bwije, okugonza kwawe kube omu nsi nk'oku kuri omu iguru. Otatureetera nkaitwe okusabira abatukosera, otatuleka tukoohebwa, baitu otujune omu bubi. Embabazi za Mukama waitu Yesu Kristo, okugonza kwa Ruhanga Isiitwe, n'okuterana kwa Mwoyo Arukwera biikale hamu naitwe itwena n'abagenzi baitu boona kusinga obutahwaho. Amina. Ruhanga omusobozi wa byona abahe omugisa, Isiitwe, Omwana, na Mwoyo Arukwera. Owekitiinisa Kabaga akatwolekere eky'okukora. Ninsaba kurungi omu maiso n'abantu babarole. Omu maiso hanu abantu babarole. Oli ha Tayari West, iraka lyaitu, kandi oru rukurato ruli ha kikaali Karuziika mu rubuga Fort Portal. Oihireho habamu okwekwatamu kataito n'okutalibanizibwa, baitu nitugenda kuterekereza ensonga egi, tusobole okuba nitukuleetera orukurato oru orw'obainemu abebembezi ab'embaganiza hamu n'abebembezi b'ediini, abali ha kikaali eki ekya Karuziika, nibagenda mu maiso n'okuteekaniza orukurato, nukwo basobole okugira eki babazaaho ekikwatagaine n'ebya emikoro ey'okuziika hamu n'okusendekereza obwolyaho omubiri gw'omugenzi, rundi ogu barukweta omuguta omu rulimi orw'ekikaali kya Tooro, rundi omu rulimi orw'ebyenzaarwa. Kandi nkooku kiri ngu Omukama Oyo Nyimba, Dokita Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana atuulize, nitwongera kukumanyisa ngu amakuru agaroho agagumiibwe, aganyakwolekere nkooku haroho omugwetwa arukugenda kwikarra ha kitebe kya ise aroho, oihireho obukama nibugenda mu maiso n'okuba nibuteekaniza nkooku burasobora okuba nibusurururra eki ensi esobole okukyetegereza kurungi, eky'okurora ngu basobora okuba nibamwoleka ensi ogu aruragwetera entebe ya ise, abaire ali ha ngoma enu, arukumanywa nka Dokita Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Saaha zinu zihikire saaha 6 n'edakiika 7 eza nyamusana. Tukyagenda mu maiso ha Tayari West okuba nitukumanyisa, okuba nitukwoleka byona ebiroho. Obu tuliyo nituteekaniza hamu n'amakuru agandi agakwatagaine na nkooku abakama baizire nibahonderangana mpora mpora omu h'omu, omu h'omu. Abakama 13 abanyakwebembiire obukama bunu obwa Tooro, okurugira kimu omu mwaka ogwa 1830. Abakama abanyakwiziire aho 1800 kuhwayo, 1900 kuhwayo, okwizira kimu omu myaka enu eya 2000, abakama 13 abanyakwebembiire obukama bunu obwa Tooro. Amakuru ago tumazire okuba nitugateekaniza, tusobole okuba nitukwoleka nooha yahondiire oha, Omukama Nyaika, Omukama Ruhuuba, Omukama Kasagama, n'abakama abandi abaizire nibahonderaho mpora mpora, tusobole okuba nitukwoleka abakama banu nkooku baizire nibahonderangana, okurora ngu nibagenda mu maiso n'okuba nibebembera obukama bunu obwa Tooro. Leka tusobole okuba nitukwoleka amakuru ago, obu tumazire okuba nitugateekaniza, nukwo turayongera tukugarreyo ha rukurato orukugenda mu maiso ha kikaali Karuziika, orukugenda mu maiso orw'abakuru, amagatwa n'amacumu ga Tooro, n'emyenda, hamu n'abebembezi b'ediini orubataireho, naho nitugenda okuba nitukwoleka biki ebirukugenda mu maiso. Leka saaha zinu tusobole okuba nitugenda omu kwoleka abakama 13 abanyakwebembiireho obukama bunu obwa Tooro. Ebyafaayo by'obukama bwa Tooro nibyoleka ngu bukatandika omu myaka eya za 1930. Obu nibutandikwa Rukirabasaija Omukama Kaboyo Olimi ow'okubanza Amooti, mutabani wa Rukirabasaija Kyebambe owa kasatu Nyamutukura Amooti, arwali Omukama wa Bunyoro. Onu akeecwa ha bukama bwa ise, okutandikaho obukama bwe obwa Tooro, obu naikazaaho ekiraro eky'Ababiito, ekirukurugirra omuli Kitara, nambere baali baina abebembezi ab'Abatembuzi hamu n'Abacwezi. Obukama obwa Tooro bukaikaraho nk'obukama obwetongoire, okuhikya mu mwaka ogwa 1967, obu Apollo Milton Obote yaihaho amakama goona omu ihanga, kandi amakama obu gagarwirweho omu mwaka ogwa 1993, n'obukama bunu bukagarukaho. Rukirabasaija Kaboyo Omuhundwa Kasunsunkwanzi Olimi akaba ali mukama wa Tooro, okutandika n'omwaka ogwa 1830, okuhikya haihi omwaka ogwa 1861. Rukirabasaija Kazaana Ruhaga nuwe yafookere omukama owa kabiri owa Tooro, okuruga mu mwaka ogwa 1861 okuhikya omu mwaka ogwa 1862, kandi akaba ali mutabani wa Olimi ow'okubanza. Onu akagenda ha kitebe kya ise omu mwaka ogwa 1861. Omukama Ruhaga akaitwa mukuru we, arukumanywa nka Kasuuga Kyebambe Nyaika, omu mwaka ogwa 1866, atyo Nyaika yafooka omukama wa Tooro. Rukirabasaija Kasuuga Kyebambe Nyaika nuwe mukama owa kasatu ow'obukama bwa Tooro, okuruga mu mwaka ogwa 1862 okuhikya omwaka ogwa 1863, kandi hagati y'omwaka ogwa 1864 kuhikya 1874. Hanyuma y'okwitibwa muto we arumanyirwe nka Rukirabasaija Kazaana Ruhaga, omu mwaka ogwa 1862, akagenda ha kitebe nk'omukama wa Tooro. Onu akahambirizibwa okuruga omu bukama bwa Tooro, obw'amahe agarukusagikwa obukama bwa Buganda gaamurumbire, obu nigasagika Kato Rukidi ow'okubanza, arwali ataireho obwemi hali isento Nyaika, atyo yayerangirra nk'omukama wa Tooro. Hanyuma y'akasumi ak'emyezi mitaito, Kato Rukidi ow'okubanza nawe akaihibwaho emyenda ya Tooro, atyo omukama Nyaika yagaruka ha kitebe kye. Rukirabasaija Kato Rukidi ow'okubanza ayali naamanywa nka Kajaajo, nuwe akafooka mukama wa kana w'obukama bwa Tooro, okuruga omu mwaka ogwa 1871, kandi mu mwaka nugwo gumu gwonka ogwa 1871, nuho yakomere okwebembera. Onu akafooka omukama wa kana w'obukama bwa Tooro, hanyuma y'okugira obwemi hali mukuru we Kyebambe Nyaika, omu mwaka ogwa 1971. Onu obu naakonyerwaho amahe g'obukama obwa Tooro, akafooka mukama wa Tooro, obu omukama Nyaika yairuka yayesereka. Obwebembezi bwe bukaba bugufu muno, abamu nibasoborra ngu bukaba bw'emyezi ebiri, kandi onu nawe akaihibwaho emyenda ya Tooro. Muto we arumanyirwe nka Kyebambe Nyaika yagaruka ha kitebe. Rukirabasaija Kasuuga Nyaika Kyebambe ow'okubanza akaba mukama wa kataano w'obukama bwa Tooro, okuruga mu mwaka ogwa 1872 okuhikya omwaka ogwa 1875. Rukirabasaija Isingoma Rukidi owa kabiri nuwe akafooka mukama wa mukaaga w'obukama bwa Tooro, hanyuma y'emyezi mitaito, omu mwaka ogwa 1875. Rubuubi Kyebambe owa kasatu akafooka omukama wa Tooro owa musanju, okuruga omu mwaka ogwa 1875, yayebembera hagati y'omwaka ogwa 1877 okuhikiza kimu omu mwaka ogwa 1879. Rukirabasaija Katera akaba mukama wa munaana w'obukama obwa Tooro, okuruga mu mwaka ogwa 1876 kuhikya omwaka ogwa 1877. Rukirabasaija Kakende Nyamuyonjo akaba mukama wa Tooro w'omurundi ogwa mwenda, obu naalema hagati y'omwaka ogwa 1875 okuhikya omwaka ogwa 1876, yayongera omurundi ogundi okutandika n'omwaka ogwa 1879 okuhikya omwaka ogwa 1880. Rukirabasaija Daudi Kasagama Kyebambe owa kataano, nawe akebembera nk'omukama wa Tooro kuruga omwaka ogwa 1891 okuhikya omwaka ogwa 1928. Onu nuwe yazaire Rukirabasaija Sir George David Matthew Kamurasi Rukidi owa kasatu, ayafookere omukama owa 10 ow'obukama bwa Tooro hagati y'omwaka ogwa 1828 okugendera kimu omwaka ogwa 1965. Rukirabasaija Patrick David Matthew Kaboyo Rwamuhokya Olimi owa kasatu akebembera okutandika ebiro by'okwezi 9 okwa mwenda mwaka ogwa 1945 okuhikya ebiro by'okwezi 26 okwa munaana omwaka ogwa 1995. Obu ali mukama w'omurundi ogwa 11 ow'obukama bwa Tooro, kandi yaibembera okuruga mu mwaka ogwa 1965 okuhikya obu yafiire omu mwaka ogwa 1995. Rukirabasaija Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana, omukama ow'omurundi ogwa 13, akaikarra ha ngoma omu mwaka ogwa 1995, obu yali aine emyaka 3 yonka ey'obukuru. Nibo abo abakama, nk'oku baizire nibahonderangana, abaibembiireho obukama obwa Tooro okuruga omu myaka ogwa 1930 okuhikya akasumi kanu, 2026, mbere omukama ow'omurundi ogwa 13 yatuuliza, ou barukweta Dokita Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Nitugenda okuba nitukugarrayo omu rubuga Fort Portal ha kikaali ekya Karuziika, mbere hali orukurato orukugenda mu maiso orw'abakuru, tusobole okumanya ebirukugenda mu maiso n'okuba nibamanyisa ensi ha mikoro ey'erukugenda mu maiso. Leka tukutwaleyo omuli Fort Portal, nitugenda mu maiso. Otaine kizibu kyona, noosobora kuranga okwirukirra kwawe nk'okusobozese emirimo kurubata ebiro binu byona. Tutaguma muno amaani, amaiso gateeka Kampala n'ahandi. Bisobora kwija, bisobora kutaija, baitu niteekwa kugenda, habwokuba kinu kintu kyaitu nka Tooro, nituteekwa kwekwatiramu itwenka, abandi baratusanga. Kandi kyamananu abagatwa, they are co-opted members of the committee. Nukwo buli muntu agenda owe nambere ataaha naakorra, timwanguhire kwinganiza emirimo na committee ezo. Habwokuba we shall get sub-committees anyway. Enu eri committee enkooto, twijagira sub-committee, obukomiti obutaito kwebembera ebitongole ebitarukusisana. So, amagatwa goona gali deployed for sure. Waitu omukuru w'entebe, ibara ndi Kato Paul, omukurasi kuruga mu isaza lya Bunyangabu. Kandi kibaire ky'obusaasi muno eki tutasobora kusoborra tukamarayo nk'abantu ba Tooro n'emyenda yoona. Ekyange nyine ensonga nka ibiri. Ey'okubanza negenda ewa media. Habwokuba tubaire nituhurra radio ezitali zimu, ebigambo zirikubaza n'okutongerra. Abandi noohurra nibigenda hara muno, halimu n'ebikutwibya mu bumu, noosanga biine ebikutwolekeza, hatali kutugarra tukaba. Nahabweki ninsaba owa media, especially radio ezitwine mu Bukama, obu kiraaba kitali ky'okucwa ebiragiro, abantu abo booleke eky'okukora mu bigambo ebi barikugenda nibatongerra. Ezo waitu oku ziriyo zirikutongerra, obundi na kunu ziriyo nk'oku zirikutongerra, kisobora kutugarra mu nteeko batarikutongerra ebigambo buli radio nk'oku esoboire. Eki nkyobservingire omu kuhuliriza kwange, mbaire nimpuliriza. Ekyakabiri, abahanuuzi bamara kibazaaho, amagato, n'obu garaaba gatali magato gonka, n'abakurasi kubateeka mu sub-committees, nukwo nabo bamanye emitwalize nk'oku turukugitwaza. N'obu akaguzibwa nk'omukurasi, hati nitugenda nkaha, ayoleka, habwokuba amanyire orubimbi tukurubata narwo. Habwokuba kuruga ekiro, ebikaguzo twine bingi, amasimu, even n'oburwe eki orasoborra kurungi, mulindeho, turabagambira. Kandi nakusabire ngu, sub-committee ezi tuzikorra hanu. Obu muragenda kwikarra kuli inywenka, itwe abandi tumaze kubarugamu. Tukabagarra omutima nambere gugenzire, n'obu ondi agenda Bunyangabu, ondi agenda Kyaka, ondi agenda Mwenge, bakamukaguza, akamanya setup yoona nk'oku tugikora, akasoborra ekigambo ekikuruga ha source, nikisobora. Zaamu, hatali kuba nikikasangirwe, orukingi rwa Tooro rw'ebigambo rukagyaho. Hati nituhemuka mu nganda ezindi, omulingo gwa. Ekyo nintekereza, ekigambo kya media, nitwija kukwataniza na administration y'Obukama, one, kutangatangana ba managers ba media houses eziri hanu. Then tubaheereze itwe enteekereza yaitu nk'oku eri. Nukwo nabo bagende bateererre abantu baabo abali ha mizindaaro, mulingo ki na bintu ki ebi basemeriire kubaliza abantu abahuliriza baabo. Baitu abakwebembera media banu ababiri, twija kuguma nitukwataniza nabo kugira periodic press briefings. Twija kuba nitweta abamakuru, nitubaza nabo. Omanyire, ekireetereza speculation, abantu baburwa information. Twija kuba nitubeeta buli kasumi, maybe hanyuma y'esaaha 24, niki twa-updatire, kiki eki baragambira abantu, nukwo kiturahukire. Eki twija kukikora, nukwo tukehyeho ha buli muntu kubaza nk'oku atekeriize. Habwokuba babaire bataine information. So, omuntu abaire naaza nteekereza ye nk'oku eri. Hariho ekindi? Ekyange kiri, nenzira mu nkigambirwe nkaga, kireke, bakiteeka mu komiti, ekati na lwaki kikacwekere kimu hanu mu bantu abaingi. Ensonga y'okubanza, omu kyaro kakuba hafa omuntu oburukiro. Weena omu kyaro, emikoro endi ekora ki? Eyemerra. Hati atulize Omukama. Buli isaza, buli kicweka haliyo ebivuru bingi, kujaguza, enduuru niijuka. Kandi kunu Omukama akozire ki? Atulize. Mu biro mwenda omu, abali mu puroguramu za buli masaza. Kujaguza PLE, kujaguza manya victory za members of parliament, everywhere. So, nkimenyetaaga, baitu mu rukurato nka runu, waitu, akakiiko k'emirwa, nk'oku mukiire waaturukize document egyo amakuru nekora ki? Negenda. Mu biro mwenda omu, biki ebikusemerra kubamu, biki ebitakusemerra kukora ki? Kubamu. Habwokuba abantu abandi b'emyaka ento, na nyowe ndumu. Omukama akatuuza obundi tukyali bato abandi. Ebyabaireho tutakole ki? Tutabirole. Hati eky'okubona ab'amakuru nobu bakubaza, hanu titubablaminga kati, kuba bakaba batakora ku Omukama akozire ki? Atulize. Obu bakubagambira omwenda, abantu basobora kutakyetegereza. So, ekimenyetaaga, akakiiko naiwe, ekyo okiteeke mu buhandiiki kigende nka social media, kuba this is the way to go. Tikwija kwaga abantu bamanyisa one on one, tikwija kukora ki? Tikwija kukora. Ekintu ekindi habwaki nikyo omukoro gunu oguturoho gw'okutabaza kaabasaija gw'ihanga lyona omu nsi. So, obu tukuba tukutekaniza, tukutekaniza ha level y'ihanga lyona, nukwo obu tukukoma, tukukomera ihanga lyona, Tooro eri munda ya nka ihanga eri. Itwe emikoro tukozire kukira obwingi hanu, tukora subcommittees, nka omugurusi yanagamba, hati nk'abamasaza baine obujunaanizibwa bwingi omu masaza gaabo. Ebiro mwenda okusobora kutatira muhogo nibyo bitooke. Abantu abo nabo tubongere tubatekerezeho, babe ki? Komiti ziri ezimu tukwenda kwongeramu. Nukwo omuntu kuruga hanu, waba nagaruka nambere akugaruka, agamba, "Omunyoro w'Omukama nagamba aije n'ekitooke." Okugaragara kwaki? Kw'ebiro mwenda na muhogo aleete hanu, nukwo omuhogo gukole ki? Nukwo bagamba, "Kugaragara, ogende okozire ki?" Oyetwekere. Obu okuba oyetwekere, nokusanga abantu abali kukora ki? Kubayamba. So, mbe nintekereza ekintu eki tukihanuureho, tukihe way forward. Nintekereza twikiraniize ngu Amagatwa, hati wayongeraho n'abamasaza, baija kuba boona co-opted, tubateeka mu committees zaabo. Eki tukiikiraniizeho. Baitu titurukwija kuzikomera hanu. Ogu omulimo gwa komiti twija kuba twasana twagutwara, twatandika kugukorra hanu. Otwikirize tutunge omugisa, obu turamara eky'okwirukirra, tugaruke ha kasaka. Tutandike komiti mu butongole, we constitute ourselves, tuhanuule, nukwo nka saaha 9 tuturukye amakuru ag'okumalirra agaraba nigaruga mu komiti. Ninsaba eki nukwo tumwikiranize tukikole. Haliyo omukono ogundi? Haroho omubiito omanda by'abasaija, haroho Adyeri hali, nukwo tugarukemu habwenu. Nyowe nimbazaaho ekigambo kya Works, nimbazaaho Works, twara obujunanizibwa bwa Works, kukira muno irembo lyaitu ery'ekikaali. Obu naba ninyija nasanga at least harumu potholes nyingi. Nkaba ninsaba in these 9 days, Waitu chairman, nyowe eki naba ningamba, nitwija kwirukirirwa abantu baingi, individuals hamu n'ebitongole. Tindukumanya obu haraaba omu biro binu nihaija kubaho enteekaniza y'okutaho nka receipt for acknowledgement, ebitongole ebindi nibiba nibyenda nka receipts kurora ngu for accountability purposes. Ekyo kikuru muno, Adyeri, ningira wikeka. Admin hanu w'Obukama aroho. Admin. Muzei Kihura. Admin w'Obukama, eki naija kukikora bwangu. Kiro kinu nikisoboka? Kiro kinu kitakaire twija kuba twina receipts ku acknowledginga contributions z'abantu boona. Baitu chairman, ebikwatiraine n'okukomerwa bwa security, mbaire ninsaba baikirize abakungu ba Rukirabasaija, babaikirize baije bairukirre ha kikaali hanu. Habwokuba security nayo inamusikasa. So, mbaire ninsaba committee, aba security abo baikirize abantu baitu bairukirre. Tomanya nituruga kwa baizire kwirukirra nakyo. Okay, ka nkigarukemu ekyo. Habwoli? Ekintu ekyo, omugorongwa waitu, omukurasi w'orukurato omugorongwa, abantu obwire bwa nyenkyakara habaireho kutetegerezangana habwokuba ekikaali, tugenda kuteekaniza ekikaali. Na hati obu abantu abali hanu barabire ha gate aho, kandi n'abantu abandi nibakyaija. Nikyo tuteriireho tenti enu, nukwo abantu kwija bakagaragara. Nikyo ekyo, abantu tibakutangwa kwija ha kikaali hanu. Abantu baliyo nibaija ha kikaali. Hanyuma, ekintu ky'okwirukirra, omuntu naasobora kwirukirra n'eki asoboire kyona, kurugirra nk'oku oine, rundi engonzi zaawe nk'oku ziri. Baitu itwe, kyona eki oraleeta nk'okwirukirra, kyona niija kukuheereza receipt. Okay. Orukurato obu rwahwamu, nitusigara hanu twikarre, nitwabaza. Egi ebaire information, ekyo muna Adyeri. Ero kandi Adyeri eki kyatalibaniza komiti yaitu. Habwokuba hati nka Busuuga ali ha komiti yaitu. Nababiito Kagoro n'abandi hati. Habwokuba taroho obwire bundi obwija kutunga abantu banu ha murundi gumu. Kandi in fact, nikisemera kuba nikibahuniriza inywe inywena, kuhurra ngu orukurato rubaireho, itwe ababiito tutakatangatangaine. Habwokuba ebintu byakubaire nibiruga omuli itwe, kwija omu rukurato runu. Nahabweki nitubasaba, mutuhe obwire obu, tutangatangane ababiito banu. Kale, kale. Ntekereza komiti twikiranize hamu ngu hati saaha 6 n'ekicweka, tuheereze omugisa ababiito batangatangane, nukwo nka komiti tutangatangane saaha 8. Bo babanze batangatangane, bamalirre empanuuro eyabo, ebihanuuro ebindi ebiraruga oku biraija mu rukurato orwaitu saaha 8. Ntekereza tukingeho orukurato runu n'esaara. Basabire na caayi enyakuli hanu. Bagisabire? Basabire caayi enyakuli hanu. Tuheereze aba baitu omugisa kutangatangana, nukwo itwe tutangane saaha 8. Kiikaro nikyo kinu kyonyini. Mwebale muno okwija, mwebale kugonza Tooro, mwebale kugonza Omukama waitu. Kandi tubasaba tugumizeemu orugendo rwa ebiro 9 kugaragara, okuhika obu turaatabaaza Mukama omu iziba Karambi, ha gasani y'abaise n'abaisenkuru. Nsaba esaara yanyu. Muleke tusabe. Nkuramya muno Ruhanga ow'obusobozi bwona, na muno muno ebigambo ebi twahanuura habw'enteekaniza kutabaaza Rukirabasaija. Nitukwesengereza, ai Mukama, okonyere komiti zoona ezakomwa n'oruganda rw'Ababiito okuhikiriza omukoro gunu omu kitiinisa ekigusemeriire. Oyeze ekyokunywa n'ekyokulya ekiteekaniziibwe habwaitu, kituheereze amaani kandi kitwongere n'okuguma omu kasumi kanu ak'akazigizigi. Ibara lyawe lyongere kusiimwa n'okunyumizibwa, iwe Kristo Yesu Omukama waitu. Amiina. Kalege. Ekanisa niyebaza. Nitwija kusaba diini n'abeebembezi baitu ab'emyoyo, tugenze kutunga caayi egi. Teri nyingi muno, baitu abake. Ebintu by'okugaragara mubimanyire. Okyali ha Tayari West, iraka lyaitu, kandi nitukyagenda mu maiso n'okuba nitukuleetera ebirukugenda mu maiso omu nsonga ez'emikoro ey'okuziika, kandi hanyuma y'okufa, rundi okutuuza kw'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Kandi ebyo ebi waaba noorora, rubaire rukurato rw'abataka, abeebembezi, hamu n'abantu ba buli kiro, orunyakubaire ha kikaali ka Ruziika omu rubuga Fort Portal. Banu baikaire nibagezaaho kubaza ha nsonga ezikwatagaine n'ebikwongeraho hanyuma y'okutuuza okw'Omukama. Kandi nk'oku wahurra rundi nk'oku warora, ekikaali ka Ruziika bakikingwire, abantu baliyo nibataahamu mpora mpora, babakoliireho amaheema rundi za tenti, nambere basobora okwikarraga, bakahuumuraho, bakabaza, obu nibagenda mu maiso n'okugaragara habw'okuhuumura kwa Dokita Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana, ali nyakwikaire ali Mukama w'Obukama bwa Tooro. Nahabweki nitugenda nka Tayari West binu byona okwikara nitubikuleetera mpora mpora, mpora mpora, ebiraaba nibigenda mu maiso ha nsonga egi. Saaha zinu nitugenda okuba nitukuhuumuzaaho kataito kati, nitugaruka na bindi eby'okuhikyaho, otaruga ha Tayari West. Obonaboine n'okutambura obwo orikuronda ebikwato ebikwejunisibwa amashanyarazi, nangwa n'ebyo ebirikukoresibwa omu maka aha kabeeyi kakye. Nitukwakiira ahari Chosha Electronics, abaine ebigumire kandi ebirikwesigwa omuri Mbarara. Twakureetera za furiigi, ebyoma by'okwozya, za TV, amasimu amahango, zeete smartphones, paasi z'amashanyarazi, hamwe n'ebindi bintu nyamwingi ebirikukoresibwa omu kiyungu, nka za cooker, air fryers, microwaves, za kettle, hamwe n'ebyo ebirikukamuura za juice. Twine za solar, amanda, za inverter, ebitaara by'aha nkuuto, pumps z'amaizi, ebyoma by'okuteera omu mabaga, emizindaaro emihango, za amplifier, eby'okuteera endongo, otwariiremu n'engoma hamwe na za guitar. N'obu waakuba noogura omu bukye nari omu bwingi, itwe aba Chosha Electronics nitubikuheera aha kabeeyi kakye akarikubasikira buri omwe. Taayaayira Chosha Electronics abarikushangwa aha High Street, aharikureebana Opportunity Bank, omu rurembo rwa Mbarara. Tuteerere ahari 0782 06 17 78. Chosha Electronics, omutindo ogu orikubaasa kwesiga, kandi n'ebeeyi nkye ei oraakunde. Yetebeekanise kureeba komedi y'omutaano omwaka ogu n'aba Don's Promotions. Ab'Ibanda, mutafeerwa Comedy Night erikwija kubaho ebiro 18 by'Okwamwenda omwaka ogu ahari Ibanda Taxi Park. Kandi aba Kabale, nyabura mwe mutafeerwa Kigezi Comedy Night omu tauni ya Kabale ahari Agaba Centre ebiro 19 by'Okwamwenda omwaka ogu. Hey! Eki nikiija kuba kiijwire ensheko, okushemererwa hamwe na performances ezirimu comedians n'abeshongozi b'amaani nka Sheebah Karungi, MC Mariachi, Madrat and Chiko, Maulana and Reign, Jajja Bruce, Fact Zaman, C-Boy, Snaz, Feliz DJ, MC Kacheche, hamwe na Shine Omukiga, n'abandi baingi. Okutaahamu ni shiringi 10,000, VIP ni 20,000 zonka, Platinum ni 500,000, Gold Table ni 1,000,000. Kwenda kumanya ebirikukiraho, teera 0772 50 58 58, ninga 0750 41 41 49. Nibikuhikibwaho Don's Promotions. Su, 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 su. Hakikigwa! Eyo ye Lil Pazo Festival! Yasikazi nabo yasize mu magulu, mu mukira tuwe kinyumirwa omukiri. Abanyabuzaare n'abanyamukago, muko w'amawuuno aguse, n'omwana w'omuka, Platinamu. Kimanja, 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 ekitalya mmere kibeera kimanja. Mu University Inn e Mbarara, nga 5 September 2026. Okuyingira okugenda kuba 10,000, VIP 20,000, gold 50,000, ate platinum ya 1,000,000. Eminyeto gy'Abanyankole gyona gyona, abayimbi b'omuka, aibambe, aibambe. Mujaba w'ekitiribita, Lil Pazo Lunabe okuba w'eshongororo. Kati ngambe teri kulanga kulala, University Inn e Mbarara, nga 5 September 2026, ye Lil Pazo Festival. Mukyara. Wangi mwami. Akahooho akararuga okwe kukaransonasona ngu nyije nabe naiwe. Ei, hati turakozesa sabundi za Wonders. It is okay, ndebire wanyirira n'abaana batakyeyagura. Ka mbanjurire esabuuni za Wonders ezirimu ebirungo by'omuhendo, okuhuumura gye, n'okukuhwera okumaraho oburwaire bw'omubiri, okananuka, okanyirira. Aba Wonders baine Wonders Medicated Soap, nerwanisa obukooko aha mubiri. Baine Wonders Herbal Soap, eby'okweyaguza orugusyo, wacha wewe. Baine Wonders Baby Soap, egi neerinda gye emibiri y'abaana egikwata mememe. Aba Wonders baine Wonders Black Soap, okucenca oburofa bw'omu mubiri, okasigara orabobeera. Aba hoteeri na guest houses, mutwarire abagyenyi banyu Wonders Guest Soap, eine akahooho karungi. Esabuuni za Wonders ziri omu maduuka goona omu ihanga, omu retail na wholesale, zikakakasibwa na UNBS ab'eby'omutindo. Abarikwenda omu bwingi, teera esimu 0383 333 555. Gura hati. Wonders. Always wonderful. Skylight Hotel ereesire obuheereza bw'omurembe omuri Mbarara City, ahi barikuheerereza breakfast nk'akatogo, omelette, Rolex, shumbusha, chapati, chai y'amate, ey'omukaru, akatunda k'omurembe n'ebindi. Baineyo na kyamushana erikutandika shaaha 6 z'eihangwe. Nibateeka enkoko, embuzi, ekyenyanja, mucemo, obushaza, akaro, ekitookye, ekyozi, emondi, greens, obutura, eshwiga, kandi eky'okunywa nikigyenderaho. Manya baine oburaaro oburungi bw'omurembe aha beeyi nungi, kandi waaraara aha Skylight Hotel Mbarara City, breakfast n'eya busha. Baine rooms eziri self-contained, DSTV, security eri gye, kandi parking neemarirra. Baine ebbaara y'omurembe, pool table, sauna na steam bath hamwe na conference hall. Skylight Hotel neeshangwa omuri Mbarara City, waahingura kakye aha Vision Empire, oruguuto orwatoora Katete. Ijuka ngu nibo ba director ba Skylight Hotel Rukungiri. Ebirikukiraho, teera 0779 18 58 38, ninga 0706 36 36 33. It might seem crazy what I'm about to say. Here's how you chase that gray away. You're a hot air balloon that can go to space. With the air like you don't care, baby, by the way. Super Mirinda today and show your smile, please. The world smiles back at you, so come on, smile, please. Super Mirinda today, let's see those smiles, please. Super Mirinda today and spread those smiles, please. Super Mirinda today and show your smile, please. The world smiles back at you, so come on, smile, please. Spread the smile. Mami! Wanji ssebo. Ogamba otya? Ssebo, gyendi. Oyina kaki? Ka greens teekako. Teeka ka greens. I want everything, eh? Yes. So, when I pay in time, this will increase my loan limit. Hey, MTN MoMo. Madam, remove the food. Put more meat. Add the meat. Yes. Hey. Now, these are the fruits of paying your loans in time. That's right. Every time you repay your MoMo loan on time, your loan limit can increase, giving you access to more money when you need it most. Dial *165*5# to borrow, pay back, and grow your limit with MoMo loans. You have juice? Yes. Juice me. Oine omukoro nk'okugaitwa, okuhingira, okubatiza, nainga omukoro gwona ogwa buri kika? Hati shemererwa, ahakuba omukoro gwawe gwaza kubonera. Aba Grace and Family Concepts niyo answer yaawe. Nibaboneza emikoro yoona eya buri kika ebonera, haza kikuhaisa ekitiinisa. Nibakora cakes nungi z'emikoro ei buri muntu akuryaho kandi akaguma naayegomba. Haza ijuka ngu nibo bamwe n'aba Reka Tents and Concepts abaine mega tents enungi, enyonjo, kandi omu sizes zoona. Baine screens nyamuhango eza LED ninga zite panel screens. Baine n'obuheereza bwa mobile toilets, kandi ebi byona n'eby'akabeeyi kakye. Reka omukoro gwawe gushemere, guze omu byafaayo n'aba Grace and Family Concepts hamwe na Reka Tents and Concepts. Nibashangwa Mbarara omu tauni, aha High Street, ahashungaine na Day to Day Supermarket. Okiri aha Tayari West, iraka lyaitu, nitugenda mu maiso hamu na ebyo ebirukugenda mu maiso. Eby'amakuru amabi agazindukire mu matu g'abantu baingi nyenkyakara ya hati, baitu kandi amakuru ganu gabaireho kiro kyaijo ekiro, ag'okuhuumura rundi okutuuza kw'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana, anyakufeerirwe obwomeezi bwe kiro kyaijo. Kandi hati okuzinduka nyenkyakara ya hati, ensi yoona, Uganda, Tooro, kutwarra hamu, abantu bakyali mu kwinamirra habw'okutuuza kw'Omukama onu, Dokita Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Obu n'abantu abaingi bazookere tibagenzere ha mirimo yaabu, okusinga muno omu bukama obwa Tooro, bakyali mu kugaragara habw'okuhuumura kw'Omukama Oyo, kandi n'emikoro ekyagenda mu maiso ha kikaali Karuziika. Abantu abanyakuli Rubona, nka Kaburu, Patrick, Isiko n'abandi abarukurora Tayari West n'abantu abandi abakwiha amakuru hanu mu district yoona eya Bunyangabu, Rubona, Buheesi, Nyakigumba, Kibiito, Rwimi, Kasunganyanja n'ebicweka ebindi ebya Mugusu. Inywena Kibede mwebale kurora, kandi tukyabahikyaho amakuru maingi agakwatagaine n'okuhuumura rundi okutuuza kw'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana. Saaha zinu tuliyo nituteekaniza okuhikyaho munyamakuru waitu Justin Nyakaisiki, arunyakuli omu rubuga Fort Portal, ha kikaali Karuziika, nagenda okuba natweteranizaaho omu kasumi akatali ka hara, ayongere okutuba natumanyisa ebi ebirukugenda mu maiso ha mikoro enu, na kiki ekirukuhonderaho, abantu nibagamba ki, n'abebembezi. Kandi Nyakaisiki, nk'oku orukumurora ha screen aho, oleke tumweteranizeeho, asobole okubaho ebi yatumanyisa ha birukugenda mu maiso, tusobole okuba nitukwongerayo omu bindi. Webale muno omuntu owaloho ayerindiire ha Tayari West, kandi nk'oku ngambirege kwiha ekiro ekyaijo, saaha 4 ez'ekiro, Omukama Dokita Oyo Nyimba Kabamba Iguru arugireyo, rundi asoboire kuba naatuuza. Omuntu owali aheeru, norora Tayari omurundi ogw'okubanza saaha zinu, rundi obaire otaloho obu tubaire nitusoborra ekigambo kutuuza, nikyo kimanyisa ngu Omukama akozere ki? Omukama ahuumwire. Baitu mu rulimi Orutooro kandi orwa Obukama obwa Tooro bagamba ngu Omukama atuulize. Ntukugambira Dokita Oyo Nyimba Kabamba Iguru owa kana Rukidi. Onu akazaarwa ebiro by'okwezi 16, okwezi okwa kana, kandi omwaka ogwa 1992. Onu nambere aizire kutuuza, arugire mu nsi aine emyaka 34, kandi ha ngoma abaire officially yakahikyaho emyaka 30. Kunu okwezi okwa mwenda nubwo engoma abaire negenda kutoma, kandi aho abaire naija kuba nahikya officially emyaka 31 ali mwebembezi rundi ali mukama w'obukama obwa Tooro. Ijo amakuru ag'okutuuza kw'Omukama garugirweyo garangwa omuhikirwa w'obukama obwa Tooro, Right Honourable Calvin Armstrong Rwomiire, obu nakozesa emikutu ye etali emu n'emu, aho nambere arabiire ha X, kandi nabo obukama obwa Tooro ha mikutu yabo barugireyo basoborra nk'oku Omukama atuulize, baitu basaba abantu aba Tooro kutwara obwire, bakasaba, bakaguma, baitu bateraliikirra, habwokuba nibagamba Omukama asigire Prince Nkaheya owakwija kuba naatwara obwebembezi bwe mu maiso, nukwo obukama obwa Tooro nibusigara nibugenda mu maiso. Nambere okurora saaha zinu tuli ha kikaali Karuziika, kinu nikisangibwa mu rubuga orwa Fort Portal, kandi nambere nkugambira nituruga, twaba abebembezi hanu ab'obukama n'abantu aba buli kiro baba baineho meeting y'okusobora kuba nibarugayo kusoborra kintu ki ekikwija kugenda mu maiso. Now that abantu barugireyo babaza ebintu bitali bimu na bimu ha kutuuza kw'Omukama, officially Omusuuga w'obukama obwa Tooro, ogu nuwe Charles Kamurasi Akiiki, yarugayo kuba naaranga rundi namanyisa ihanga erya Uganda, abantu aba Tooro, kandi yagaruka yabikira mukuru w'ihanga linu erya Uganda, His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, namumanyisa nk'oku Omukama Dokita Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana atuulize ekiro ekyaijo, kandi nambere obwire obwaizire kuturamu abaire ali mu ihanga erya America. Onu arugireyo officially yaranga nk'oku Omukama owa Tooro atuulize, kandi yasaba abantu aba Tooro kuguma n'okusigara nibasabirangana. Atusoboliireho nk'oku mbaija kumara ebiro mwenda, kandi muli binu ebiro mwenda, nibaija nibaikara hanu ha kikaali Karuziika kubazaaho ebintu bitali bimu na bimu, kurora nk'oku okusendekereza Omukama ow'atuulize kwija kuba nibakuteekaniza, kandi nakwo nikugenda mu maiso. Obu arugire aho, nuwe Omusuuga w'obukama obwa Tooro, kandi nuwe omuntu akwebembera oruganda orw'Ababiito. Oruganda orw'Ababiito nurwo oruganda orwebembera obukama obwa Tooro. Hati arugire aho, obu amazire kuranga ngu Omukama Dokita Oyo Nyimba Kabamba Iguru atuulize, yaragirra Abasiita okusirimuka ha kaswa munu mu kikaali ekya Karuziika, kurugayo kuba nibaterra abantu enduuru kubamanyisa nk'oku Omukama atuulize. Niturora haroho ebintu ebikozerwe ebitali bimu na bimu, nk'okwoleka ngu hati Omukama akozere ki? Atuulize. Engoma ye nambere eri ejuumikire, kandi na Abasiita barugireyo ira kumanyisa abantu aba Tooro n'abantu abali oku aheeru boona mu ihanga, officially nk'oku Omukama owa Tooro atuulize. Agambire ha kintu eky'okurora ngu abantu kumanya kintu ki ekirimu kugenda mu maiso mpaka ebiro binu mwenda bihoireyo, naija uwe nkawe rundi ofiisi ye eya Musuuga, naija kuba naarugayo kumanyisa abantu kintu ki kyenyini ekirimu nikigenda mu maiso, ebigambo ebya abandi boona, eby'omuntu araba nagamba, "Nyowe ndi official kuruga mu bukama obwa Tooro, "Nyowe ndi official, rundi nyowe nimbaliriza obukama," agambire bunu omurundi, kandi mu bwire nka bunu, nuwe akwija kuba ali mugambirizi, kandi nuwe asemeriire kurugayo akaba mugambirizi w'Obukama obwa Tooro, kumanyisa abantu bintu ki ebirimu kugenda mu maiso, haroho kizibu ki rundi kintu ki ekibakwija kuhondezaaho kutandika n'ekiro ekya kiro kinu. Obu baizire nibaija kumalirra meeting yabo enu, basoboire kuba nibakomaho abantu 11 abakwija kuba nibebembera enteekaniza rundi emikoro n'emyanya etali emu n'emu, kurora ngu Omukama Dokita Oyo Nyimba Kabamba Iguru yagenda mu kitiinisa eky'amaani muno, kandi abantu bamusendekereza. Bakomere komiti ey'abantu 11, kandi enu neija kuba necheyaringibwa Dokita Richard Rwabuhinga, nuwe akwija kuba nabebembera abantu banu, kurora ngu emirimo yoona eya hanu ha kikaali eyekwetagisibwa na departments zitali zimu na zimu, abantu bakora ki, basobora kuba nibabahikirra, kandi nabo nibabebembera kubamanyisa bintu ki ebirimu nibigenda mu maiso. Nk'oku tubagambiire, nibaija kutungaho orukurato orw'oruganda orw'Ababiito, baraija, nabo nibaija kutumanyisa ebintu bitali bimu na bimu ebirugiremu omu rukurato oru. Then, na komiti enu nayo neija kwikarra kurora bintu ki ebibasobora kukora, bintu ki ebisobora kurora ngu abantu aba Tooro basigara nibamanya kiki ekikuhonderaho hati Omukama Dokita Oyo Nyimba Kabamba Iguru obu atuulize. Kandi ekintu ekikusingayo kusaasa abantu aba Tooro, nikyo kintu eky'okugamba Omukama Dokita Oyo Nyimba Kabamba Iguru atuulize ebiro by'okwezi 27, okwezi okwa munaana, omwaka ogwa 2026, kandi ise, Omukama Patrick Kaboyo akatuuza ebiro by'okwezi 26. Onu yatuuza ebiro by'okwezi 27, kandi okwezi nukwo kumu. Hati abantu aho ekintu kibatalibaniize ekyo kusanga ngu obu onu akatuuza 26, okwezi okwa munaana, omu 1995, kandi hati Omukama Dokita Oyo Nyimba Kabamba Iguru yatuuza ebiro by'okwezi 27, okwezi okwa munaana, omwaka ogwa 2026, obu aho amazire emyaka 31 ali mwebembezi w'Obukama obwa Tooro, kandi amazire n'emyaka 31 kwiha najumukura engoma, obu yaikaliireho aine emyaka 3. Omuntu ow'aroho ayerindiire ha Tayari West, nitwija kuba nitukumanyisa bintu ki ebirimu nibigenda mu maiso rundi what next hati nk'oku Omukama atuulize, n'entegeka ez'obukama zoona eziine n'abantu ebi bakurugayo kubaza hali Omukama Dokita Oyo Nyimba Kabamba Iguru. Hanu live ha Tayari West. Habwa hati, ninyowe Justin Nyakaisiki, kandi ndi mu rubuga orwa Fort Portal. Leka tubanze tugarukeyo omu studios, bagumizeemu nibakutwara mu maiso. Omukama ahuumule mu businge. Webale Justin Nyakaisiki kutuhikyaho amakuru ago kuruga ha Karuziika Fort Portal agakwatagaine hamu n'okuhuumura okwa Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owa kana, Omukama owabaire ali Mukama w'Obukama obwa Tooro. Tukyagenda mu maiso nka Tayari West okuba nitukuhikyaho bingi ebirarugayo, kandi tukyahondera muno ensonga ezi nk'oku ziragenda mu maiso n'okuba nitwazibwa. Baitu hati nitugenda okuba tukuragiire hanu kataito, turayongera okuba nitugaruka omurundi ogundi tukuhikyeho bingi. Oikale naitwe ha Tayari West, otarugaho. Mbaire Pleasure Ajuna Alaali arukizeho binu byona, kandi habwa Tayari West tukyaroho muno, otarugaho, oikale naitwe, iraka lyaitu.